Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh, sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long. Sam pisa u Myntri Rangbah ha ki trai khyndew kiba pynneh ïa ki dieng ki siej. Hato ïakhun North East Olympic Games ki kyrtong Conrad, Banteidor bad Prestone? Khot ka Nongpoh Sports and Cultural Association ïa ki samla Ri Bhoi sha ka Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Bad la ai bor tang shipor ïa ki nongkitkam ka Achik Holistic Awakening Movement, Adogre. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la sam pisa lyngba ki cheque Payment of Ecosystem Services, PES, sha ki trai khyndew kiba la mynjur ban pynneh ïa ki dieng ki siej ha ki jaka jong ki na ka bynta 5 snem nangne sha khmat. Ki longïing kiba don khyndew 5 hektar shaneng ki lah ban tyrwa ba ki kloi ban ïasoi bad teh soskular na ka bynta 5 snem ba kin ym pom ïa ki dieng ha ki jaka jong ki. Na ka liang ka sorkar kan siew 15,000 tyngka 1 hektar man ka snem kum ka jingpynshlur ïa kane ka jingtyngkai jong ki ïa ki dieng ki siej kiba ïeng ha ki jaka jong ki. La mana ruh ïa ki trai khyndew ban pynngat dieng ha kine ki 5 snem ba la ïateh soskular. Ka sorkar ka la mang 50 klur tyngka ha kane ka snem na ka bynta kane ka jingthmu. U Myntri Rangbah u la sam ïa ki cheque sha ki longïing ha ka 17 tarik Naiwieng ha District Auditorium Tura, ha kaba la don lang ki nongsynshar ka district, CEM ka GHADC Albinish R Marak, ki ophisar na ka Forest Department, Tura Municipal Board bad ki nokma na ki elaka kiba na ka West Garo Hills District. Anga changsatai na·simang sakantikon ia program-ona re·baanina anga gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikon anga mitela. Aro ia program-ni gamchataniko na·simang sakantian uina nanga. Maina jeko anga da·sio a·bachengo na·simangna aganengachim. Ia program-o pangchake chingni Garo Hills-ni aro Meghalaya State-ni dingtang dingtang bakrango donggipa Community Reserve Forest-rangko nirokna, iarangko name rakkina aro iarangna simsakna da·alo ia dal·begipa program-ko Meghalaya government a·bachengataha. Unigimin iako successful an·ching ong·atna nanggen. Maina ian an·chingni environmental issues-rangko kragitan handle ka·na ia program namen gamchata. Unigimin environmentally an·chingni global warming issues-rangko aro dingtang dingtang environment issues-rangko komiatna ba uani impact-rangko komiatna ia Green Scheme ba Green Meghalaya Program namen gamchatbegipa program ge·sa ong·gen. Ka long kaei kaei kaba i thamula haduh katta katta ba ka sorkar Meghalaya bad ka Meghalaya State Olympic Association ki la pyndonkam ïa ka jingwan jong ka North East Olympic Games, NEOG, ban pyni paidbah da kaba taban ha ki surok, ki lad, ki dong bad ki kyndong kynshrot ka sor Shillong ïa ki dur ki dar, tang ïa ki lai ngut ki nongïakhun bad nongai rynieng kiba kynthup ïa u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ki kam pynroi Sports u Bah Banteidor Lyngdoh bad u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong. Shano jah ki dur ki dar jong ki nongïalehkai ka jylla? Balei ym pyni pyrthei ïa ki dur ki dar jong ki ha kum kane ka juk pahuh? Don ka jaka ïa kiei kiei baroh. Ka Nongpoh Sports and Cultural Association, NSCA, mynta ka sngi ka 17 tarik Naiwieng ka la pynbna ba kan pynlong ïa ka lympung ïalehkai basketball ba la tip kum ka Nongpoh Sports and Cultural Association Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Ki nongpynïaid ki la pynbna ba tang ki team kiba na Ri Bhoi District yn shah bad ailad ban ïakhun ha kane ka lympung. Yn ai buskit pisa ïa ki nongjop. Kane ka lympung kan sdang naduh ka 10 tarik Nohprah haduh ka 20 tarik Nohprah 2022 ha madan basketball Sajer bad ha Saint Paul's Basketball Court. Ki nongpynïaid ka Nongpoh Sports and Cultural Association ki la pynbna ba ïa ki form lah ban ïoh na ophis u Rangbah Shnong ka Nongpoh Proper. Ka tarik ba khatduh ban pynpoi ïa ki form kan long ha lane shwa ka 5 tarik u Nohprah 2022. Nga kyrpad ïa baroh ki team bad ki club ba kin sngewbha ban shim bynta khnang ba ngin da ïoh ban jied ïa ki khynnah kiban mih khmat na ka bynta kane ka Nongpoh ha kano kano ki bynta jong ki district, khamtam lei ha Shillong ne ha kiwei kiwei ki bynta. Ba kane ka basketball hapoh kine ki sngi ka la ai jingmyntoi shibun bha ïa ki khynnah. Te ngan ym kren bun bad baroh ki rules bad ki regulation hangne ngin sa ai ynda ngi la dep ïoh ïa baroh ki list jong ki player kiban wan shim bynta. U President ka Achik Holistic Awakening Movement u George P Momin u la pynskhem ïa kine ki nongkitkam jong ka thaiñ Adogre na ka bynta 6 bnai kiba kynthup ïa u Marchbon R Marak, President, Tengkam R Sangma, Vice President, Hemant A Sangma, General Secretary, Bedinova R Marak, Assistant General Secretary, bad 52 ngut ki Executive Member. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. There's a powerful feeling, the weight is in the air. Maybe I think I'm speaking to myself. Maybe I won't, I'm just tired of it all. I'm getting bored, it's just a wild old fall. In the inner voice between me, can you brighten it? That's what you see. Getting the game, today, but it's very, very insane. The eight states of the Northeast, Arunachal, Assam, Manipur, Meghalaya. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o rimchaksoa, anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang, Tura MDC Bernard Marakko jail-oni wataha, Byrnihat Police sonani biscuit-ko man·a, North East Olympic Games 2022-ko matchotata. Chu·gimikgipa koborrang, Budbaro Tura MDC aro BJP-ni dilgipa Bernard Marakko jail-oni wataha, BJP-ni me·chikma dolrang name katchae rimchaksoaniko dakangaha. Bernard Marakni kobor ra·timgiparangna an·tangni kusi ong·aniko agananga, aro kakket pangnan chea ine agandapangaha. Ua Isolko uani bi·chakaniko knachakanina mittele agananga, aro uana chakgiparang Prime Minister Narendra Modi, Rajnath Singh, Ernest Mawrie, Chuba Ao, Sanbor Shullai aro a·dokni gipin BJP dilgiparangkoba mittelangaha. Bernard Marak re·baenggipa 2023 election-o South Turana contest ka·anggen ine parakatangaha. MDC Bernard Marak Sombar salo Meghalaya High Court-oni bail ka·ako man·a. Bernard Marakni kosako farmhouse aro bi·sarangko namgija kam ka·dila ine tol·e potragipani gimin, mamung sakki dongjani gimino Bernard Marakko Single Bench of Justice W Diengdoh uako wataha. So sakantin bi·engachim, maina je obosta ong·aha, ia ong·na nangjachim. Indiba je ong·aha, iko Nokgipaoniko ra·chaka. Dege ia angni custody donga gimik Nokgipao bi·aha, mongsongbate A·chik a·songni dingtanganina aro A·chik a·songni tangdoanina, ina bi·aha. Aro da·al an·ching nikna man·enga, kakket pangnan chetelaia. Uni dingtangmancha da·alni salo anga Nokgipa Isolko mittelan baksana, aro pilak chini party-ni dilgiparang, chini party-o kam ka·enggipa manderang, aro angna chotchanggija bi·chakgipa sakantiko da·alo mittelna gita ska. Maina ia da·al jakgitel ong·ani ming 28 case-ko angni kosako uamang list-ko mesokaha. Indiba da·alo sakantini chotchanggija bi·anichi da·alo angko release ka·na gita man·aha. Uni gimin Isolko mittelan baksana ia dilgipa sakantiko aro angni supporter sakantiko, party-ni dilgipa aro chotchanggija angna bi·chakgipa sakantiko mittelna gita kusi ong·a. Sir, nang·kore iara politically kal·ama ma case ong·na nangen ong·achim? Iako da·o mikkangchi ma·siangaigen, maina judicial system-o chinga raken bebe ra·a. An·chingni court, an·chingni judge-rang, ia pangnan dongaha, angko bilake rakkiaha, sal 33 angko police custody dongengchimoba, angko saksan chipchange dongengchimoba, bi·anichi ia dakgrikaniko ba ia obostako chena gita man·aha, iakosan aganna skaia. Acha, sir, nang·kore jail-o dongmitingo mamung harassment-rang ka·a dongachim? Oba rangko, anga darangko matnangna sikja. Da·alo anga namgipa gisikko ra·emung re·baenga, tomtomani baksa re·baenga, anga darangkoba ka·onange re·bajaenga. Indiba Garo Hills-na dingtanganiko nanga, an·ching Meghalaya a·dokna dingtanganiko nanga. Ia dingtanganiko ra·bana gita da·alo an·tangko kangkari kae anga da·alni salo jatna a·songna ku·rachakna ska. Sir, na·a ia election-o contest ka·genma? Awe, anga contest ka·gen. Anga South Tura, angni party-ni donggipa seat-on anga contest ka·gen. Haida anga Chief Minister mung susana nangnaba donga. Aro ia angni party-ni dilgiparangni tik ka·gimin ong·a. Uni gimin anga contest ka·chongmotgen. Ri-Bhoi a·jani Byrnihat police-rang sakgni manderangko sonani biscuit jean crore 1-ni gita ong·a, uako niamni kosako badingani gimin rim·aha. Koborko man·ani gitade police-rang koborko man·e uamangko Byrnihatniko pring 10 bajio rim·na tarisoaha. Uamang Scorpio gari ge·sa AS01 EJ 6407-ko man·aha aro sonani biscuit ge 20 jean crore 1-ni gita ong·a, uako man·aha. Police-rang gariko salgipako aro saksa uano gadogipakoba rim·aha. Rim·a man·gipaoni saksa Abdullah Hussain aro Shanbolang Khayo ong·a aro uamang Ladrymbai Jaintia Hills-oni ong·a. Ia sonani biscuit-ko Ladrymbai-oni Assam-ona badingsrukengachim. Iani kosako case-ko segataha aro police-rang sing·sandianiko dakenga. Budbar salo North East Olympic Games 2022-ni bon·kamgipa salko Meghalaya a·dokni Shillong songjinmao ong·atangaha. Ia kal·susaanio medal bang·bate chee skanggipa position-ko Manipur a·dok man·aha. Uamang 2018-ni NEO Games-oba skanggipa ong·aha aro ia gnigipa NEO Games-oba skanggipani biapko ra·taiaha. Manipur a·dok ge 88 gold, ge 75 silver aro ge 77 bronze medal-rangko man·aha. Assam a·dok gnigipa biapko man·skaha. Uamang ge 79 gold, ge 61 silver aro ge 63 bronze-ko man·aha. Gittamgipa biapo Arunachal Pradesh a·dok man·skaha. Uamang ge 39 gold, ge 36 silver aro ge 37 bronze medal-ko man·aha. Ia game-ko sokchaksogipa Meghalaya a·dok brigipa biapko man·skaha. Skanggipa NEO Games-o Meghalaya a·dok dokgipa biaposa man·achim aro gold medal ge·gittam mangmangsan man·aiachim. Indiba ia chang Meghalaya a·dokni kal·susagiparang name kal·aha aro ge 36 gold, ge 35 silver aro ge 78 bronze-ko man·e brigipa biapona ra·doaha. Ia closing ceremony-o bakko ra·giparangoni mongsonggipa sokbagipa aro ia games-ni chief patron-ara Meghalaya a·dokni Skotong Minister Conrad K Sangma ong·a. Unbaksa bang·bea minister-rang, official-rang, Meghalaya Police-ni Director General aro North East Olympic Association-ni member-rangba bakko ra·angaha. Skotong Minister trophy-rangko sualangaha. NEO-ni flag-ko Nagaland-ni Chef de Mission Neyali Angami-na ra·baenggipa NEO Games-ko sokachakna on·angaha. Skotong Minister agan-ku·patianiko on·mitingo an·tangni kusi ong·aniko parakatangaha. Ua dingtang dingtang a·dokni team-rang gimikkon kusi ong·bee mitelangaha aro congratulate ka·aha. Closing ceremony-ko nambee ong·atangaha aro namnamgipa dolrang gitrangko ring·e an·sengataha. Bon·kamao bomarangko ga·sue so·aha aro uni concert-koba ong·atangaha. Of the second Northeast Olympics 2022. From the arrangements that have been made by the different officials and the different departments and the different teams that have made this games possible, I would also like to congratulate the athletes and the sports person. We have seen that this Northeast Olympics has not only raised the bar in terms of the kind of infrastructure, the kind of arrangements, and the kind of organization that has gone into the organizing of these games, but we have also seen that the athletes and sports person of the Northeast have performed exceptionally well. So many states have done so well in these games. Ian da·alna kobor ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh ïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing you the Salesian news across the globe. Most people in Madagascar live in undeveloped slums. In the capital, many families have no electricity, sanitation or running water. More than half the population of Madagascar, one of the poorest countries in the world, lives below the poverty line, and many young people try to survive on the streets with odd jobs, exposed to every danger. For these reasons, the service provided by the Salesians at the Notre Dame de Clairvaux Center is providential. Indeed, the case of young Carlos is another paradigmatic example of the suffering of young people and also of the hope and successes operated by the Salesians. The Notre Dame de Clairvaux Center, located near the international airport of Madagascar's capital, Antananarivo, is a work directed by the Sons of Don Bosco that houses more than 100 adolescents and young people between the ages of 12 and 22. The Salesian facility is a home for orphan, at-risk or street children who are offered comprehensive support, medical care, food, clothing, shelter and education. The Salesians' main goal is to offer a chance for a future to each of these minors and young people. To this end, they have a structured and robust schedule of activities and programs for technical and vocational training, automotive mechanics, welding, agriculture, animal husbandry, carpentry and masonry that respond to the skills of the youth and the needs of Malagasy society. While the war in Ukraine has now been going on for almost 9 months, and the cold weather and lack of electricity further threatened the lives of Ukrainian citizens, international Salesian support, carried out with foresight and thanks to the solidarity of so many benefactors, manages to transmit some energy to the population most in need. Since Russia launched a series of attacks on Ukraine's infrastructure, saving electricity has been a part of daily life for thousands of people. Power outages are increasingly common both in public and private lighting. Power outages caused by bombing and technical blockages to try to save as much power as possible so as not to overload the grid. The government has asked citizens to use it sparingly, being careful about the consumption of washing machines and electric stoves, especially during peak times in the morning and evening. According to Ukrainian grid operator Ukrenergo, about 1,000 specialists work around the clock in most difficult conditions and often risk their lives to restore power within hours of the bombing. We can maintain this pace thanks to previously built stocks of necessary equipment. In addition, we receive support from European network operators who are helping us with consumables and equipment to repair and restore our infrastructure facilities, says Volodymyr Kudrytskyi, head of Ukrenergo, in the Australian daily Der Standard. With an educational and charismatic identity-based approach, Salesians have decided to commit themselves to helping educators, families, the media and young people themselves recognize and defuse hate speech, discriminatory and violent messages circulating on social networks and beyond. According to the United Nations reports, a disturbing wave of xenophobia, racism and intolerance is emerging around the world, with a worrying rise in anti-Semitism, hatred of Muslims and persecution of Christians. There is also a simultaneous increase in bullying, cyberbullying and other discriminatory behavior, also fueled by the spread of social networks and the possibility of anonymity. In this regard, Pope Francis pointed out that social aggression finds in mobile devices and computers an unparalleled space for expansion. So-called hate speech poses a threat to social stability and peace. And precisely in response to this, to help provide a tool for reflection, especially for young people, on the issue of hate speech and related human rights violations, the Salesians through Don Bosco International, DBI, the body that represents the Salesian congregation to the institutions of the European Union, launched the No to Hate Speech campaign. In 2022, the Youth Missionary Volunteer Service Project of the Salesian Family, VJMFS in Spanish, turned 50, and the Salesian Province Sacred Heart of Jesus of Ecuador celebrated this anniversary Saturday, 12th November, with the Eucharist at the Shrine of Mary Help of Christians, El Girón, in the city of Quito. Volunteers, former volunteers, Volunteers Forever, VPS, and groups of the Salesian Family gathered to thank God for the path of service they have followed. Father Francisco Sanchez, ECU Provincial, presided over the Mass and in his homily told the young people present that volunteering is just a step, a stepping stone in the proposal that God has for their life. He wants much more. He wants you active in society. He wants you to build it, to guide it. He wants you in the Church, in the Salesian Family, sharing Don Bosco's charism and mission. He wants you, as Don Bosco said, happy in time and eternity. At the end of the Eucharist, a cultural event was organized in the gymnasium of the Salesian Polytechnic University, where the official anthem of the VJMFS was sung and various artistic performances were staged by the young people themselves. Furthermore, a commemorative gift was given to the Salesians, to the Daughters of Mary Help of Christians, to the Daughters of the Sacred Heart of Jesus and Mary, and to the laity who were part of the animation teams of the VJMFS project. On the eve of the first celebration of Mr. Artemide Zatti as the new canonized saint last November 12, the Salesians of Samoa praised God with the priestly ordination of Father Atonio Lelia in their parish church of Falealupo on the island of Savai'i in Samoa. Atonio was ordained a priest by the laying on of hands and consecratory prayer of Monsignor Alapati Lui Mataeliga, Archbishop of Samoa-Apia. The day following his ordination, Don Atonio celebrated the Mass of Thanksgiving jointly with the feast of Saint Artemide Zatti in his local parish church in the presence of many families, friends and religious. So viewers, with that we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh, sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long. Sam pisa u Myntri Rangbah ha ki trai khyndew kiba pynneh ïa ki dieng ki siej. Hato ïakhun North East Olympic Games ki kyrtong Conrad, Banteidor bad Prestone? Khot ka Nongpoh Sports and Cultural Association ïa ki samla Ri Bhoi sha ka Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Bad la ai bor tang shipor ïa ki nongkitkam ka A·chik Holistic Awakening Movement, Adokgre. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la sam pisa lyngba ki cheque Payment of Ecosystem Services, PES, sha ki trai khyndew kiba la mynjur ban pynneh ïa ki dieng ki siej ha ki jaka jong ki na ka bynta 5 snem nangne sha khmat. Ki longïing kiba don khyndew 5 hektar shaneng ki lah ban tyrwa ba ki kloi ban ïasoi bad teh soskular na ka bynta 5 snem ba kin ym pom ïa ki dieng ha ki jaka jong ki. Na ka liang ka sorkar kan siew 15,000 tyngka shi hektar man ka snem kum ka jingpynshlur ïa kane ka jingtyngkai jong ki ïa ki dieng ki siej kiba ïeng ha ki jaka jong ki. La mana ruh ïa ki trai khyndew ban pynngat dieng ha kine ki 5 snem ba la ïateh soskular. Ka sorkar ka la mang 50 klur tyngka ha kane ka snem na ka bynta kane ka jingthmu. U Myntri Rangbah u la sam ïa ki cheque sha ki longïing ha ka 17 tarik Naiwieng ha District Auditorium Tura, ha kaba la don lang ki nongsynshar ka district, CEM ka GHADC Albinush R Marak, ki ophisar na ka Forest Department, Tura Municipal Board bad ki nokma na ki elaka kiba na ka West Garo Hills District. Anga changsatai na·simang sakantikon ia program-ona re·banina anga gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikon anga mitela. Aro ia program-ni gamchataniko na·simang sakantian u·ina nanga. Maina jeko anga da·sio a·bachengo na·simangna aganengachim, ia program-o pangchake chingni Garo Hills-ni aro Meghalaya State-ni dingtang dingtang bakrango donggipa Community Reserve Forest-rangko nirokna, iarangko name rakkina aro iarangna simsakna da·alo ia dal·begipa program-ko Meghalaya government a·bachengataha. Unigimin iako successful an·ching ong·atna nanggen. Maina ian an·chingni environmental issues-rangko kraa gitan handle ka·na ia program namen gamchata. Unigimin environmentally an·chingni global warming issues-rangko aro dingtang dingtang environment issues-rangko komiatna ba uani impact-rangko komiatna ia Green Scheme ba Green Meghalaya Program namen gamchatbegipa program ge·sa ong·gen. Ka long kaei kaei kaba ithamula haduh katta katta ba ka sorkar Meghalaya bad ka Meghalaya State Olympic Association ki la pyndonkam ïa ka jingwan jong ka North East Olympic Games, NEOG, ban pyni paidbah da kaba taban ha ki surok, ki lad, ki dong bad ki kyndong kynshrot ka sor Shillong ïa ki dur ki dar, tang ïa ki lai ngut ki nongïakhun bad nongai ring kiba kynthup ïa u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ki kam pynroi Sports u Bah Banteidor Lyngdoh bad u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong. Shano jah ki dur ki dar jong ki nongïalehkai ka jylla, balei ym pyni pyrthei ïa ki dur ki dar jong ki ha kum kane ka juk pahuh? Don ka jaka ïa kiei kiei baroh. Ka Nongpoh Sports and Cultural Association, NSCA, mynta ka sngi ka 17 tarik Naiwieng ka la pynbna ba kan pynlong ïa ka lympung ïalehkai basketball ba la tip kum ka Nongpoh Sports and Cultural Association Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Ki nongpynïaid ki la pynbna ba tang ki team kiba na Ri Bhoi District yn shah bad ai lad ban ïakhun ha kane ka lympung. Yn ai buskit pisa ïa ki nongjop. Kane ka lympung kan sdang naduh ka 10 tarik Nohprah haduh ka 20 tarik Nohprah 2022 ha madan basketball Sajer bad ha Saint Paul's Basketball Court. Ki nongpynïaid ka Nongpoh Sports and Cultural Association ki la pynbna ba ïa ki form lah ban ïoh na ophis u rangbah shnong ka Nongpoh proper. Ka tarik ba khatduh ban pynpoi ïa ki form kan long ha lane shwa ka 5 tarik u Nohprah 2022. Nga kyrpad ïa baroh ki team bad ki club ba kin sngewbha ban shim bynta khnang ba ngin da ïoh ban jied ïa ki khynnah kiban mih khmat na ka bynta kane ka Nongpoh ha kano kano ki bynta jong ki district, khamtam lei ha Shillong ne ha kiwei kiwei ki bynta ba kane ka basketball hapoh kine ki sngi ka la ai jingmyntoi shibun bha ïa ki khynnah. Te ngan ym kren bun bad baroh ki rules bad ki regulation hangne ngin sa ai, ynda ngi la dep ïoh ïa baroh ki list jong ki player kiban wan shim bynta. U President ka Achik Holistic Awakening Movement u George P Momin u la pynskhem ïa kine ki nongkitkam jong ka thaiñ Adokgre na ka bynta 6 bnai kiba kynthup ïa u Marchbon R Marak, President, Tengkam R Sangma, Vice President, Hemant A Sangma, General Secretary, Bedinova R Marak, Assistant General Secretary, bad 52 ngut ki Executive Member. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. There's a powerful feeling, the weight is in the air. Maybe I can't, I'm speaking to myself. Maybe I won't, I'm just tired of it all. I'm getting bored, just a wild old fool. Then the inner voice between me can be frightened, that's what you see. Hey, the game is different today, but it's really, but it's safe. Eight states of the Northeast, Arunachal, Assam, Manipur, Meghalaya. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer, bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o rimchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang, Tura MDC Bernard Marakko jeloni wataha, Byrnihat Police sonani biscuitko man·a, North East Olympic Games 2022ko matchotata. Chu·gimikgipa koborrang. Budbaro Tura MDC aro BJP-ni dilgipa Bernard Marakko jeloni wataha, BJP-ni me·chikma dolrang name katchae rimchaksoaniko dakangaha. Bernard Marakni kobor ra·timgiparangna an·tangni kusi ong·aniko agananga, aro kakket pangnan chea ine agandapangaha. Ua Isolko uani bi·chakaniko knachakanina mitele agananga, aro uana chakgiparang Prime Minister Narendra Modi, Rajnath Singh, Ernest Mawrie, Chuba Ao, Sanbor Shullai aro a·dokni gipin BJP dilgiparangkoba mitelangaha. Bernard Marak re·baenggipa 2023 election-o South Turana contest ka·anggen ine parakatangaha. MDC Bernard Marak, Sombar salo Meghalaya High Court-oni bail ka·ako man·a. Bernard Marakni kosako farmhouse aro bi·sarangko namgija kam ka·dila ine tol·e potragipani gimin, mamung sakki dongjani gimino Bernard Marakko Single Bench of Justice W Diengdoh uako wataha. Sakantin bi·engachim, maina je obosta ong·aha, ia ong·na nangjachim. Indiba je ong·aha, iko Nokgipaoniko ra·chaka. Dake ia angni custody donga gimik Nokgipao bi·aha, mongsongbate A·chik a·songni dingtanganina, aro A·chik a·songni tangdoanina, ina bi·aha. Aro da·al an·ching nikna man·enga, kakket pangnan chetelaia. Uni dingtangmancha da·alni salo anga Nokgipa Isolko mitelan baksana, aro pilak chini party-ni dilgiparang, chini party-o kam ka·enggipa manderang, aro angna chotchanggija bi·chakgipa sakantiko da·alo mitelna gita ska. Maina ia da·al jakete long·ani ming 28 case-ko angni kosako uamang list-ko mesokaha. Indiba da·alo sakantini chotchanggija bi·anichi da·alo angko release ka·na gita man·aha. Uni gimin Isolko mitelan baksana ia dilgipa sakantiko aro angni supporter sakantiko, party-ni dilgipa aro chotchanggija angna bi·chakgipa sakantiko mitelna gita kusi ong·a. Sir, nang·kore iara politically kal·ama, case ong·na nangen ong·achim? Iako da·o mikkangchi ma·siangaigen, maina judicial system-o chinga raken bebera·a, an·chingni court, an·chingni judge-rang ia gimikkon da·o mai kakket, mai kakket ong·ja uko a·gilsakna somoini kri parakangaigen. Uni gimin da·alo ia situation ba ia obostani, ia obostao angko ga·akatanide a·gilsak gimikan ma·sia, uko anga talatna nangjawa. Political ong·ama ong·ja, na·simang sakantian ma·sia. Uni gimin anga iako darangkoba jaksi ote mesokna sikja. Beben nokgipa Isol an·ching baksa dongaha, nokgipa Isol ang baksa pangnan dongaha, angko bilake rakkiaha, sal 33 angko police custody dongenchimoba, angko saksan chipchange dongenchimoba, bi·anichi ia dakgrikaniko ba ia obostako chena gita man·aha, iakosan agana skaia. Acha sir, nang·kore jail-o dongmitingo mamung harassment-rang ka·dongjem? Uabarangko darangko matnangna sikja. Da·alo anga namgipa gisikko ra·emung re·baenga, tom·tomani baksa re·baenga, anga darangkoba ka·onange re·bajaenga. Indiba Garo Hills-na dingtanganiko nanga, an·ching Meghalaya a·dokna dingtanganiko nanga. Ia dingtanganiko ra·bana gita da·alo an·tangko kangkare kae anga da·alni salo jatna a·songna ku·rachakna ska. Sir, na·a ia election-na contest ka·genma? Awe, anga contest ka·gen. Anga contest ka·gen. Anga South Tura-o, angni party-ni donggipa seat-on anga contest ka·gen. Haida anga Chief Minister-mung susana nangnaba donga. Aro ia angni party-ni dilgiparangni tik ka·gimin ong·a. Uni gimin anga contest ka·chong·motgen. Ri Bhoi a·jani Byrnihat police-rang sakgni manderangko sonani biscuit jean 1 crore-ni gita ong·a, uako niamni kosako badingani gimin rim·aha. Koborko man·ani gitade police-rang koborko man·e uamangko Byrnihat-niko pring 10 bajio rim·na tarisoaha. Uamang Scorpio gari ge·sa AS01 EJ 6407-ko man·aha aro sonani biscuit ge 20 jean 1 crore-ni gita ong·a, uako man·aha. Police-rang gariko salgipako aro saksa uano gadokgipakoba rim·aha. Rim·a man·gipaoni saksa Abdullah Hussain aro Shanbolang Khayo ong·a, aro uamang Ladrymbai, Jaintia Hills-oni ong·a. Ia sonani biscuit-ko Ladrymbai-oni Assam-ona badingsrukengachim, iani kosako case-ko segataha, aro police-rang singsandianiko dakenga. Budbar salo North East Olympic Games 2022-ni bon·kamgipa salko Meghalaya a·dokni Shillong songjinmao ong·atangaha. Ia kal·susaanio medal bang·bate chee skanggipa position-ko Manipur a·dok man·aha. Uamang 2018-ni NEO Games-oba skanggipa ong·aha aro ia gnigipa NEO Games-oba skanggipani biapko ra·taiaha. Manipur a·dok ge 88 gold, ge 75 silver aro ge 77 bronze medal-rangko man·aha. Assam a·dok gnigipa biapko man·skaaha. Uamang ge 79 gold, ge 61 silver aro ge 63 bronze-ko man·aha. Gittamgipa biapo Arunachal Pradesh a·dok man·skaaha. Uamang ge 39 gold, ge 36 silver aro ge 37 bronze medal-ko man·aha. Ia game-ko sokchaksogipa Meghalaya a·dok brigipa biapko man·skaaha. Skanggipa NEO Games-o Meghalaya a·dok dokgipa biapkosan man·achim aro gold medal ge·gittam mangmangsan man·aiachim. Indiba, ia chang Meghalaya a·dokni kal·susagiparang name kal·aha aro ge 36 gold, ge 35 silver aro ge 78 bronze-ko man·e brigipa biapona ra·doaha. Ia closing ceremony-o bakko ra·giparangoni mongsonggipa sokbagipa aro ia games-ni chief patron-ara Meghalaya a·dokni skotong minister Conrad K Sangma ong·a. Unbaksa bang·bea minister-rang, official-rang, Meghalaya Police-ni Director General aro North East Olympic Association-ni member-rangba bakko ra·angaha. Skotong minister trophy-rangko sualangaha. NEO-ni flag-ko Nagaland-ni Chef de Mission Neyali Angami-na re·baenggipa NEO Games-ko sokachakna on·angaha. Skotong minister aganku·patianiko on·mitingo an·tangni kusi ong·aniko parakatangaha. Ua dingtang dingtang a·dokni team-rang gimikkon kusi ong·bee mitelangaha aro congratulate ka·aha. Closing ceremony-ko nambee ong·atangaha aro namnamgipa dolrang gitrangko ring·e an·sengataha. Bon·kamao bomarangko ga·sue so·aha aro uni concert-koba ong·atangaha. Of the second Northeast Olympics 2022. From the arrangements that have been made by the different officials and the different departments and the different teams that have made this games possible, I would also like to congratulate the athletes and the sports person. We have seen that this Northeast Olympics has not only raised the bar in terms of the kind of infrastructure, the kind of arrangements, and the kind of organization that has gone into the organizing of these games, but we have also seen that the athletes and sports person of the Northeast have performed exceptionally well. So many states have done so well in these games. Ian dal·na kobor ong·a, nisuenggipa sakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito ki ba la trei, ki ba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah ki ba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalim bringing to you the Salesian news across the globe. Most people in Madagascar live in undeveloped slums. In the capital, many families have no electricity, sanitation or running water. More than half the population of Madagascar, one of the poorest countries in the world, lives below the poverty line, and many young people try to survive on the streets with odd jobs, exposed to every danger. For these reasons, the service provided by the Salesians at the Notre Dame de Clairvaux Center is providential. Indeed, the case of young Carlos is another paradigmatic example of the suffering of young people and also of the hope and successes operated by the Salesians. The Notre Dame de Clairvaux Center, located near the international airport of Madagascar's capital, Antananarivo, is a work directed by the Sons of Don Bosco that houses more than 100 adolescents and young people between the ages of 12 and 22. The Salesian facility is a home for orphan, at-risk or street children who are offered comprehensive support, medical care, food, clothing, shelter and education. The Salesians' main goal is to offer a chance for a future to each of these minors and young people. To this end, they have a structured and robust schedule of activities and programs for technical and vocational training, automotive mechanics, welding, agriculture, animal husbandry, carpentry and masonry that respond to the skills of the youth and the needs of Malagasy society. While the war in Ukraine has now been going on for almost 9 months, and the cold weather and lack of electricity further threatened the lives of Ukrainian citizens, international Salesian support, carried out with foresight and thanks to the solidarity of so many benefactors, manages to transmit some energy to the population most in need. Since Russia launched a series of attacks on Ukraine's infrastructure, saving electricity has been a part of daily life for thousands of people. Power outages are increasingly common both in public and private lighting. Power outages caused by bombing and technical blockages to try to save as much power as possible so as not to overload the grid. The government has asked citizens to use it sparingly, being careful about the consumption of washing machines and electric stoves, especially during peak times in the morning and evening. According to Ukrainian grid operator Ukrenergo, about 1,000 specialists work around the clock in most difficult conditions and often risk their lives to restore power within hours of the bombing. We can maintain this pace thanks to previously built stocks of necessary equipment. In addition, we receive support from European network operators who are helping us with consumables and equipment to repair and restore our infrastructure facilities, says Volodymyr Kudrytskyi, head of Ukrenergo, in the Australian daily Der Standard. With an educational and charismatic identity-based approach, Salesians have decided to commit themselves to helping educators, families, the media and young people themselves recognize and defuse hate speech, discriminatory and violent messages circulating on social networks and beyond. According to the United Nations reports, a disturbing wave of xenophobia, racism and intolerance is emerging around the world, with a worrying rise in anti-Semitism, hatred of Muslims and persecution of Christians. There is also a simultaneous increase in bullying, cyberbullying and other discriminatory behavior, also fueled by the spread of social networks and the possibility of anonymity. In this regard, Pope Francis pointed out that social aggression finds in mobile devices and computers an unparalleled space for expansion. So-called hate speech poses a threat to social stability and peace. And precisely in response to this, to help provide a tool for reflection, especially for young people, on the issue of hate speech and related human rights violations, the Salesians through Don Bosco International, DBI, the body that represents the Salesian congregation to the institutions of the European Union, launched the No to Hate Speech campaign. In 2022, the Youth Missionary Volunteer Service Project of the Salesian Family, VJMFS in Spanish, turned 50, and the Salesian Province Sacred Heart of Jesus of Ecuador celebrated this anniversary Saturday, 12th November, with the Eucharist at the Shrine of Mary Help of Christians, El Girón, in the city of Quito. Volunteers, former volunteers, Volunteers Forever, VPS, and groups of the Salesian Family gathered to thank God for the path of service they have followed. Father Francisco Sanchez, ECU Provincial, presided over the Mass and in his homily told the young people present that volunteering is just a step, a stepping stone in the proposal that God has for their life. He wants much more. He wants you active in society. He wants you to build it, to guide it. He wants you in the Church, in the Salesian Family, sharing Don Bosco's charism and mission. He wants you, as Don Bosco said, happy in time and eternity. At the end of the Eucharist, a cultural event was organized in the gymnasium of the Salesian Polytechnic University, where the official anthem of the VJMFS was sung and various artistic performances were staged by the young people themselves. Furthermore, a commemorative gift was given to the Salesians, to the Daughters of Mary Help of Christians, to the Daughters of the Sacred Heart of Jesus and Mary, and to the laity who were part of the animation teams of the VJMFS project. On the eve of the first celebration of Mr. Artemide Zatti as the new canonized saint last November 12th, the Salesians of Samoa praised God with the priestly ordination of Father Atonio Lilia in their parish church of Falealupo on the island of Savai'i in Samoa. Atonio was ordained a priest by the laying on of hands and consecratory prayer of Monsignor Alapati Lui Mataeliga, Archbishop of Samoa-Apia. The day following his ordination, Don Atonio celebrated the Mass of Thanksgiving jointly with the feast of Saint Artemide Zatti in his local parish church in the presence of many families, friends and religious. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh, sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Sam pisa u Myntri Rangbah ha ki trai khyndew kiba pynneh ïa ki dieng ki siej. Hato ïakhun North East Olympic Games ki kyrtong Conrad, Banteidor bad Prestone. Khot ka Nongpoh Sports and Cultural Association ïa ki samla Ri Bhoi sha ka Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Bad la ai bor tang shipor ïa ki nongkitkam ka Achik Holistic Awakening Movement, Adokgre. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la sam pisa lyngba ki cheque Payment of Ecosystem Services, PES, sha ki trai khyndew kiba la mynjur ban pynneh ïa ki dieng ki siej ha ki jaka jong ki na ka bynta 5 snem nangne shakhmat. Ki longïing kiba don khyndew 5 hektar shaneng ki lah ban tyrwa ba ki kloi ban ïasoi bad teh soskular na ka bynta 5 snem ba kin ym pom ïa ki dieng ha ki jaka jong ki. Na ka liang ka sorkar kan siew 15,000 tyngka shi hektar man ka snem kum ka jingpynshlur ïa kane ka jingtyngkai jong ki ïa ki dieng ki siej kiba ïeng ha ki jaka jong ki. La mana ruh ïa ki trai khyndew ban pynngat dieng ha kine ki 5 snem ba la ïateh soskular. Ka sorkar ka la mang 50 klur tyngka ha kane ka snem na ka bynta kane ka jingthmu. U Myntri Rangbah u la sam ïa ki cheque sha ki longïing ha ka 17 tarik Naiwieng ha District Auditorium Tura, ha kaba la don lang ki nongsynshar ka district, CEM ka GHADC Albinush R Marak, ki ophisar na ka Forest Department, Tura Municipal Board bad ki Nokma na ki elaka kiba na ka West Garo Hills District. Anga changsatai na·simang sakantikon ia program-ona re·baanina anga gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikon anga mitela. Aro ia program-ni gamchataniko na·simang sakantian uina nanga. Maina jeko anga da·sio a·bachengo na·simangna aganengachim. Ia program-o pangchake, an·chingni Garo Hills-ni aro Meghalaya State-ni dingtang dingtang bakrango donggipa Community Reserve Forest-rangko nirokna, iarangko name rakkina aro iarangna simsakna da·alo ia dal·begipa program-ko Meghalaya government a·bachengataha. Unigimin iako successful an·ching ong·atna nanggen. Maina ian an·chingni environmental issues-rangko kragitan handle ka·na ia program namen gamchata. Unigimin environmentally an·chingni global warming issues-rangko aro dingtang dingtang environment issues-rangko komiatna ba uani impact-rangko komiatna ia Green Scheme ba Green Meghalaya Program namen gamchatbegipa program ge·sa ong·gen. Ka long kaei kaei kaba ithamula haduh katta katta ba ka sorkar Meghalaya bad ka Meghalaya State Olympic Association ki la pyndonkam ïa ka jingwan jong ka North East Olympic Games, NEOG, ban pyni paidbah da kaba tah ban ha ki surok, ki lad, ki dong bad ki kyndong kynshrot ka sor Shillong ïa ki dur ki dar, tang ïa ki lai ngut ki nongïakhun bad nongai ring kiba kynthup ïa u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ki kam pynroi Sports u Bah Banteidor Lyngdoh bad u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong. Shano jah ki dur ki dar jong ki nongïalehkai ka jylla? Balei ym pyni pyrthei ïa ki dur ki dar jong ki ha kum kane ka juk pahuh? Don ka jaka ïa kiei kiei baroh. Ka Nongpoh Sports and Cultural Association, NSCA, mynta ka sngi ka 17 tarik Naiwieng ka la pynbna ba kan pynlong ïa ka lympung ïalehkai basketball ba la tip kum ka Nongpoh Sports and Cultural Association Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Ki nongpynïaid ki la pynbna ba tang ki team kiba na Ri Bhoi District yn shah bad ailad ban ïakhun ha kane ka lympung. Yn ai buskit pisa ïa ki nongjop. Kane ka lympung kan sdang naduh ka 10 tarik Nohprah haduh ka 20 tarik Nohprah 2022, ha madan basketball Sajer bad ha Saint Paul's Basketball Court. Ki nongpynïaid ka Nongpoh Sports and Cultural Association ki la pynbna ba ïa ki form lah ban ïoh na office u Rangbah Shnong ka Nongpoh Proper. Ka tarik ba khatduh ban pynpoi ïa ki form kan long ha lane shuwa ka 5 tarik u Nohprah 2022. Nga kyrpad ïa baroh ki team bad ki club ba kin sngewbha ban shim bynta khnang ba ngin da ïoh ban jied ïa ki khynnah kiban mih khmat na ka bynta kane ka Nongpoh ha kano kano ki bynta jong ki district, khamtam lei ha Shillong ne ha kiwei kiwei ki bynta ba kane ka basketball ha hapoh kine ki sngi ka la ai jingmyntoi shibun bha ïa ki khynnah. Te ngan ym kren bun bad baroh ki rules bad ki regulation hangne ngin sa ai, ynda ngi la dep ïoh ïa baroh ki list jong ki player kiban wan shim bynta. U President ka A·chik Holistic Awakening Movement u George P Momin u la pynskhem ïa kine ki nongkitkam jong ka thaiñ Adokgre na ka bynta 6 bnai kiba kynthup ïa u Marchbon R Marak, President, Tengkam R Sangma, Vice President, Hemant A Sangma, General Secretary, Bedinova R Marak, Assistant General Secretary, bad 52 ngut ki Executive Member. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. There's a powerful feeling, the weight is in the air. Maybe I can't, I'm speaking to myself. Maybe I won't, I'm just tired of it all. I'm getting rich, or it's just so I don't fall. In the end, the boys just put you and me, kept you right there, that's what you see. Get in the game, slip it today, you got it, you got it, you got it, you got it. Eight states of the Northeast, Arunachal, Assam, Manipur, Meghalaya. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer, bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o rimchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang, Tura MDC Bernard Marakko jail-oni wataha, Byrnihat Police honani biskitko man·a, North East Olympic Games 2022-ko matchotata. Chu·gimikgipa koborrang, Budbaro Tura MDC aro BJP-ni dilgipa Bernard Marakko jail-oni wataha, BJP-ni me·chikma dolrang name katchae rimchaksoaniko dakangaha. Bernard Marakni kobor ra·timgiparangna an·tangni kusi ong·aniko agananga, aro kakket pangnan chea ine agandapangaha. Ua Isolko uani bi·chakaniko knachakanina mitele agananga, aro uana chakgiparang Prime Minister Narendra Modi, Rajnath Singh, Ernest Mawrie, Chuba Ao, Sanbor Shullai aro a·dokni gipin BJP dilgiparangkoba mitelangaha. Bernard Marak re·baenggipa 2023 election-o South Tura-na contest ka·anggen ine parakatangaha. MDC Bernard Marak, Sombar salo Meghalaya High Court-oni bail ka·ako man·a. Bernard Marakni kosako farmhouse aro bi·sarangko namgija kam ka·dila ine tol·e pote ra·gipani gimin, maming sakki dongjani gimino Bernard Marakko Single Bench of Justice W Diengdoh uako wataha. Sakantian bi·engachim, maina je obosta ong·aha, ia ong·na nangjachim. Indiba je ong·aha, iko Nokgipaoniko ra·chaka. Dege ia angni custody donga gimik Nokgipao bi·aha, mongsongbate A·chik A·songni dingtanganina aro A·chik A·songni tangdoanina, ina bi·aha. Aro da·al an·ching nikna man·enga, kakket pangnan chetelaia. Uni dingtangmancha da·alni salo anga Nokgipa Isolko mitelan baksana, aro pilak chingni party-ni dilgiparang, chingni party-o kam ka·enggipa manderang, aro angna chotchanggija bi·chakgipa sakantiko da·alo mitelna gita sika. Maina ia da·al jakgitel ong·ani ming 28 case-ko angni kosako uamang list-ko mesokaha. Indiba da·alo sakantini chotchanggija bi·anichi da·alo angko release ka·na gita man·aha. Uni gimin Isolko mitelan baksana ia dilgipa sakantiko aro angni supporter sakantiko, party-ni dilgipa aro chotchanggija angna bi·chakgipa sakantiko mitelna gita kusi ong·a. Sir, nang·kore iara politically kal·ama ma case ong·na nangen ong·achim? Iako da·o mikkangchi ma·siangaigen, maina judicial system-o chinga raken bebe ra·a, an·chingni court, an·chingni judge-rang ia gimikkon da·o mai kakket, mai kakket ong·ja uko a·gilsakna somoini kri parakangaigen. Uni gimin da·alo ia situation ba ia obostani, ia obostao angko gatanide a·gilsak gimikan ma·sia, uko anga talatna nangjawa. Political ong·ama ong·ja, na·sima sakantian ma·sia. Uni gimin anga iko darangkoba jaksi ote mesokna sikja. Beben Nokgipa Isol an·ching baksa dongaha, Nokgipa Isol ang baksa pangnan dongaha, angko bilake rakkiaha, sal 33 angko police custody donenchimoba, angko saksan chipchange donenchimoba, bi·anichi ia dakgrikaniko ba ia obostako chena gita man·aha, iakosan agana sikai. Acha, sir, nang·kore jail-o dongmitingo maming harassment-rang ka·a dongachim? Anga darangko matnangna sikja. Da·alo anga namgipa gisikko ra·eming re·baenga, tom·tomani baksa re·baenga, anga darangkoba ka·onange re·bajaenga. Indiba Garo Hills-na dingtanganiko nanga, an·ching Meghalaya a·dokna dingtanganiko nanga. Ia dingtanganiko ra·bana gita da·alo an·tangko kangkare kae. Anga da·alni salo jatna a·songna ku·rachakna sika. Sir, na·a ia election-na contest ka·genma? Awe, anga contest ka·gen. Anga contest ka·gen. Anga South Tura-o, angni party-ni donggipa seat-on anga contest ka·gen. Haida anga Chief Minister-ming susana nangnaba donga. Aro ia angni party-ni dilgiparangni tik ka·gimin ong·a. Uni gimin anga contest ka·chongmotgen. Ri Bhoi a·jani Byrnihat police-rang sakgni manderangko sonani biscuit jean crore 1-ni gita ong·a, uako niamni kosako badingani gimin rim·aha. Koborko man·ani gitade police-rang koborko man·e uamangko Byrnihat-niko pring 10 bajio rim·na tarisoaha. Uamang Scorpio gari ge·sa AS01 EJ 6407-ko man·aha aro sonani biscuit ge 20 jean crore 1-ni gita ong·a, uako man·aha. Police-rang gariko salgipako aro saksa uano gadogipakoba rim·a. Rim·a man·gipaoni saksa Abdullah Hussain aro Shanbolang Khayong ong·a, aro uamang Ladrymbai Jaintia Hills-oni ong·a. Ia sonani biscuit-ko Ladrymbai-oni Assam-ona bading srukengachim, iani kosako case-ko segataha, aro police-rang sing·sandianiko dakenga. Budbar salo North East Olympic Games 2022-ni bon·kamgipa salko Meghalaya a·dokni Shillong songjinmao ong·atangaha. Ia kal·susaanio medal bang·bate chee skanggipa position-ko Manipur a·dok man·aha. Uamang 2018-ni NEO Games-oba skanggipa ong·aha aro ia gnigipa NEO Games-oba skanggipani biapko ra·taiaha. Manipur a·dok ge 88 gold, ge 75 silver aro ge 77 bronze medal-rangko man·aha. Assam a·dok gnigipa biapko man·skaha. Uamang ge 79 gold, ge 61 silver aro ge 63 bronze-ko man·aha. Gittamgipa biapko Arunachal Pradesh a·dok man·skaha. Uamang ge 39 gold, ge 36 silver aro ge 37 bronze medal-ko man·aha. Ia game-ko sokchaksogipa Meghalaya a·dok brigipa biapko man·skaha. Skanggipa NEO Games-o Meghalaya a·dok dokgipa biapkosan man·achim aro gold medal ge·gittam mangmangsan man·aiachim. Indiba, ia chang Meghalaya a·dokni kal·susagiparang name kal·aha aro ge 36 gold, ge 35 silver aro ge 78 bronze-ko man·e brigipa biapona ra·doaha. Ia closing ceremony-o bakko ra·giparangoni mongsonggipa sokbagipa aro ia games-ni chief patron-ara Meghalaya a·dokni skotong minister Conrad K Sangma ong·a. Unbaksa bang·bea minister-rang, official-rang, Meghalaya Police-ni Director General aro North East Olympic Association-ni member-rangba bakko ra·angaha. Skotong minister trophy-rangko sualangaha. NEO-ni flag-ko Nagaland-ni Chef de Mission Neyali Angami-na ra·baenggipa NEO Games-ko sokachakna on·angaha. Skotong minister aganku·patianiko on·mitingo an·tangni kusi ong·aniko parakatangaha. Ua dingtang dingtang a·dokni team-rang gimikkon kusi ong·bee mitelangaha aro congratulate ka·aha. Closing ceremony-ko nambee ong·atangaha aro namnamgipa dolrang gitrangko ring·e an·sengataha. Bon·kamao bomarangko ga·sue so·aha aro uni concert-koba ong·atangaha. Of the second Northeast Olympics 2022. From the arrangements that have been made by the different officials and the different departments and the different teams that have made this games possible, I would also like to congratulate the athletes and the sports person. We have seen that this Northeast Olympics has not only raised the bar in terms of the kind of infrastructure, the kind of arrangements, and the kind of organization that has gone into the organizing of these games, but we have also seen that the athletes and sports person of the Northeast have performed exceptionally well. So many states have done so well in these games. Ian dal·na kobor ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa, khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. Most people in Madagascar live in undeveloped slums. In the capital, many families have no electricity, sanitation or running water. More than half the population of Madagascar, one of the poorest countries in the world, lives below the poverty line, and many young people try to survive on the streets with odd jobs, exposed to every danger. For these reasons, the service provided by the Salesians at the Notre Dame de Clairvaux Center is providential. Indeed, the case of young Carlos is another paradigmatic example of the suffering of young people and also of the hope and successes operated by the Salesians. The Notre Dame de Clairvaux Center, located near the international airport of Madagascar's capital, Antananarivo, is a work directed by the Sons of Don Bosco that houses more than 100 adolescents and young people between the ages of 12 and 22. The Salesian facility is a home for orphan, at-risk or street children who are offered comprehensive support, medical care, food, clothing, shelter and education. The Salesians' main goal is to offer a chance for a future to each of these minors and young people. To this end, they have a structured and robust schedule of activities and programs for technical and vocational training, automotive mechanics, welding, agriculture, animal husbandry, carpentry and masonry that respond to the skills of the youth and the needs of Malagasy society. While the war in Ukraine has now been going on for almost 9 months, and the cold weather and lack of electricity further threatened the lives of Ukrainian citizens, international Salesian support, carried out with foresight and thanks to the solidarity of so many benefactors, manages to transmit some energy to the population most in need. Since Russia launched a series of attacks on Ukraine's infrastructure, saving electricity has been a part of daily life for thousands of people. Power outages are increasingly common both in public and private lighting. Power outages caused by bombing and technical blockages to try to save as much power as possible so as not to overload the grid. The government has asked citizens to use it sparingly, being careful about the consumption of washing machines and electric stoves, especially during peak times in the morning and evening. According to Ukrainian grid operator Ukrenergo, about 1,000 specialists work around the clock in most difficult conditions and often risk their lives to restore power within hours of the bombing. We can maintain this pace thanks to previously built stocks of necessary equipment. In addition, we receive support from European network operators who are helping us with consumables and equipment to repair and restore our infrastructure facilities, says Volodymyr Kudrytskyi, head of Ukrenergo, in the Australian daily Der Standard. With an educational and charismatic identity-based approach, Salesians have decided to commit themselves to helping educators, families, the media and young people themselves recognize and defuse hate speech, discriminatory and violent messages circulating on social networks and beyond. According to the United Nations reports, a disturbing wave of xenophobia, racism and intolerance is emerging around the world, with a worrying rise in anti-Semitism, hatred of Muslims and persecution of Christians. There is also a simultaneous increase in bullying, cyberbullying and other discriminatory behavior, also fueled by the spread of social networks and the possibility of anonymity. In this regard, Pope Francis pointed out that social aggression finds in mobile devices and computers an unparalleled space for expansion. So-called hate speech poses a threat to social stability and peace. And precisely in response to this, to help provide a tool for reflection, especially for young people, on the issue of hate speech and related human rights violations, the Salesians through Don Bosco International, DBI, the body that represents the Salesian congregation to the institutions of the European Union, launched the No to Hate Speech campaign. In 2022, the Youth Missionary Volunteer Service Project of the Salesian Family, VJMFS in Spanish, turned 50, and the Salesian Province Sacred Heart of Jesus of Ecuador celebrated this anniversary Saturday, 12th November, with the Eucharist at the Shrine of Mary Help of Christians, El Girón, in the city of Quito. Volunteers, former volunteers, Volunteers Forever, VPS, and groups of the Salesian family gathered to thank God for the path of service they have followed. Father Francisco Sanchez, ECU Provincial, presided over the Mass and in his homily told the young people present that volunteering is just a step, a stepping stone in the proposal that God has for their life. He wants much more. He wants you active in society. He wants you to build it, to guide it. He wants you in the church, in the Salesian family, sharing Don Bosco's charism and mission. He wants you, as Don Bosco said, happy in time and eternity. At the end of the Eucharist, a cultural event was organized in the gymnasium of the Salesian Polytechnic University, where the official anthem of the VJMFS was sung and various artistic performances were staged by the young people themselves. Furthermore, a commemorative gift was given to the Salesians, to the Daughters of Mary Help of Christians, to the Daughters of the Sacred Heart of Jesus and Mary, and to the laity who were part of the animation teams of the VJMFS project. On the eve of the first celebration of Mr. Artemide Zatti as the new canonized saint last November 12, the Salesians of Samoa praised God with the priestly ordination of Father Antonio Lilia in their parish church of Falealupo on the island of Savai'i in Samoa. Antonio was ordained a priest by the laying on of hands and consecratory prayer of Monsignor Alapati Lui Mataeliga, Archbishop of Samoa-Apia. The day following his ordination, Don Antonio celebrated the Mass of Thanksgiving jointly with the feast of Saint Artemide Zatti in his local parish church in the presence of many families, friends and religious. So, viewers, with that we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh, sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long. Sam pisa u Myntri Rangbah ha ki trai khyndew kiba pynneh ïa ki dieng ki siej. Hatu ïakhun North East Olympic Games ki kyrtong Conrad, Banteidor bad Prestone. Khot ka Nongpoh Sports and Cultural Association ïa ki samla Ri Bhoi sha ka Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Bad la ai bor tang shipor ïa ki nongkitkam ka Achik Holistic Awakening Movement, Adokgre. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la sam pisa lyngba ki cheque Payment of Ecosystem Services, PES, sha ki trai khyndew kiba la mynjur ban pynneh ïa ki dieng ki siej ha ki jaka jong ki na ka bynta 5 snem nangne shakhmat. Ki longïing kiba don khyndew 5 hektar shaneng ki lah ban tyrwa ba ki kloi ban ïasoi bad teh soskular na ka bynta 5 snem ba kin ym pom ïa ki dieng ha ki jaka jong ki. Na ka liang ka sorkar kan siew 15,000 tyngka shi hektar man ka snem kum ka jingpynshlur ïa kane ka jingtyngkai jong ki ïa ki dieng ki siej kiba ïeng ha ki jaka jong ki. La mana ruh ïa ki trai khyndew ban pynngat dieng ha kine ki 5 snem ba la ïateh soskular. Ka sorkar ka la mang 50 klur tyngka ha kane ka snem na ka bynta kane ka jingthmu. U Myntri Rangbah u la sam ïa ki cheque sha ki longïing ha ka 17 tarik Naiwieng ha District Auditorium Tura, ha kaba la don lang ki nongsynshar ka district, CEM ka GHADC Albinush R Marak, ki ophisar na ka Forest Department, Tura Municipal Board bad ki nokma na ki elaka kiba na ka West Garo Hills District. Anga changsatai na·simang sakantikon ia program-ona re·baanina anga gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikon anga mitela. Aro ia program-ni gamchataniko na·simang sakantian uina nanga. Maina jeko anga da·sio a·bachengo na·simangna aganengachim. Ia program-o pangchake an·chingni Garo Hills-ni aro Meghalaya State-ni dingtang dingtang bakrango donggipa Community Reserve Forest-rangko nirokna, iarangko name rakkina aro iarangna simsakna da·o ia dal·begipa program-ko Meghalaya government a·bachengataha. Unigimin iako successful an·ching ong·atna nanggen. Maina ian an·chingni environmental issues-rangko kragitan handle ka·na ia program namen gamchata. Unigimin environmentally, an·chingni global warming issues-rangko aro dingtang dingtang environment issues-rangko komiatna ba uani impact-rangko komiatna ia Green Scheme ba Green Meghalaya program namen gamchatbegipa program ge·sa ong·gen. Ka long kaei kaei kaba ithamula haduh katta katta ba ka sorkar Meghalaya bad ka Meghalaya State Olympic Association ki la pyndonkam ïa ka jingwan jong ka North East Olympic Games, NEOG, ban pyni paidbah da kaba taban ha ki surok, ki lad, ki dong bad ki kyndong kynshrot ka sor Shillong ïa ki dur ki dar, tang ïa ki lai ngut ki nongïakhun bad nongai ring kiba kynthup ïa u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ki kam pynroi Sports u Bah Banteidor Lyngdoh bad u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong. Shano jah ki dur ki dar jong ki nongïalehkai ka jylla? Balei ym pyni pyrthei ïa ki dur ki dar jong ki ha kum kane ka juk pahuh? Don ka jaka ïa kiei kiei baroh. Ka Nongpoh Sports and Cultural Association, NSCA, mynta ka sngi ka 17 tarik Naiwieng ka la pynbna ba kan pynlong ïa ka lympung ïalehkai basketball ba la tip kum ka Nongpoh Sports and Cultural Association Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Ki nongpynïaid ki la pynbna ba tang ki team kiba na Ri Bhoi District yn shah bad ailad ban ïakhun ha kane ka lympung. Yn ai buskit pisa ïa ki nongjop. Kane ka lympung kan sdang naduh ka 10 tarik Nohprah haduh ka 20 tarik Nohprah 2022 ha madan basketball Sajer bad ha Saint Paul's Basketball Court. Ki nongpynïaid ka Nongpoh Sports and Cultural Association ki la pynbna ba ïa ki form lah ban ïoh na office u Rangbah Shnong ka Nongpoh proper. Ka tarik ba khatduh ban pynpoi ïa ki form kan long ha lane shuwa ka 5 tarik u Nohprah 2022. Nga kyrpad ïa baroh ki team bad ki club ba kin sngewbha ban shim bynta khnang ba ngin da ïoh ban jied ïa ki khynnah kiban mih khmat na ka bynta kane ka Nongpoh, ha kano kano ki bynta jong ki district, khamtam lei ha Shillong ne ha kiwei kiwei ki bynta. Ba kane ka basketball hapoh kine ki sngi ka la ai jingmyntoi shibun bha ïa ki khynnah. Te ngan ym kren bun bad baroh ki rules bad ki regulation hangne ngin sa ai, ynda ngi la dep ïoh ïa baroh ki list jong ki player kiban wan shim bynta. U President ka Achik Holistic Awakening Movement u George P Momin u la pynskhem ïa kine ki nongkitkam jong ka thaiñ Adokgre na ka bynta 6 bnai kiba kynthup ïa u Machbon R Marak, President, Tengkam R Sangma, Vice President, Hemant A Sangma, General Secretary, Bedinova R Marak, Assistant General Secretary, bad 52 ngut ki Executive Member. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. There's a powerful feeling, the weight is in the air. Maybe I can't, I'm speaking to myself. Maybe I won't, I'm just tired of it all. I'm getting rich, or just a wild old fool. In the end, the boys, what you need, can be right there, that's what you see. Play the game, flip it today, but it until you got it insane. The eight states of the Northeast, Arunachal, Assam, Manipur, Meghalaya. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Nisuenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o rimchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang: Tura MDC Bernard Marakko jeloni wataha. Byrnihat Police sonani biscuit-ko man·a. North East Olympic Games 2022-ko matchotata. Chu·gimikgipa koborrang. Budbaro Tura MDC aro BJP-ni dilgipa Bernard Marakko jeloni wataha. BJP-ni me·chikma dolrang name katchae rimchaksoaniko dakangaha. Bernard Marakni kobor ra·timgiparangna an·tangni kusi ong·aniko agananga aro kakket pangnan chea ine agandapangaha. Ua Isolko uani bi·chakaniko knachakanina mitele agananga aro uana chakgiparang Prime Minister Narendra Modi, Rajnath Singh, Ernest Mawrie, Chuba Ao, Sanbor Shullai aro a·dokni gipin BJP dilgiparangkoba mitelangaha. Bernard Marak re·baenggipa 2023 election-o South Turana contest ka·anggen ine parakatangaha. MDC Bernard Marak Sombar salo Meghalaya High Court-oni bail ka·ako man·a. Bernard Marakni kosako farmhouse aro bi·sarangko namgija kam ka·dila ine tol·e potragipani gimin, maming sakki dongjani gimino Bernard Marakko Single Bench of Justice W Diengdoh uako wataha. Sakantian bi·engachim, maina je obosta ong·aha, ia ong·na nangjachim. Indiba je ong·aha, iko Nokgipaoniko ra·chaka. Dege ia angni custody donga gimik Nokgipao bi·aha, mongsongbate A·chik a·songni dingtanganina, aro A·chik a·songni tangduanina, ina bi·aha. Aro da·al an·ching nikna man·enga, kakket pangnan chetelaia. Uni dingtangmancha da·alni salo anga Nokgipa Isolko mitelan baksana, aro pilak chingni party-ni dilgiparang, chingni party-o kam ka·enggipa manderang, aro angna chotchanggija bi·chakgipa sakantiko da·alo mitelna gita sika. Maina ia da·al jakgitel ong·ani ming 28 case-ko angni kosako uamang list-ko mesokaha. Indiba da·alo sakantini chotchanggija bi·anichi da·alo angko release ka·na gita man·aha. Uni gimin Isolko mitelan baksana ia dilgipa sakantiko aro angni supporter sakantiko, party-ni dilgipa aro chotchanggija angna bi·chakgipa sakantiko mitelna gita kusi ong·a. Sir, nang·kore iara politically kal·ama ma case ong·na nangen ong·achim? Iako da·o mikkangchi ma·siangaigen, maina judicial system-o chinga raken bebe ra·a. An·chingni court, an·chingni judge-rang ia gimikkon da·o mai kakket, mai kakket ong·ja uko a·gilsakna somoini kri parakangaigen. Uni gimin da·alo ia situation ba ia obostani, ia obostao angko agatanide a·gilsak gimikan ma·sia, uko anga talatna nangjawa. Political ong·ama ong·ja, na·simang sakantian ma·sia. Uni gimin anga iko darangkoba jaksi ote mesokna sikja. Beben Nokgipa Isol an·ching baksa dongaha, Nokgipa Isol ang baksa pangnan dongaha, angko bilake rakkiaha, sal 33 angko police custody donengchimoba, angko saksan chipchange donengchimoba, bi·anichi ia dakgrikaniko ba ia obostako chena gita man·aha, iakosan aganna sikaia. Acha sir, nang·kore jelo dongmitingo maming harassment-rang ka·a dongachim? Obarangko darangkoba matnangna sikja. Da·alo anga namgipa gisikko ra·eming re·baenga, tomtomani baksa re·baenga, anga darangkoba ka·onange re·bajaenga. Indiba Garo Hills-na dingtanganiko nanga, an·ching Meghalaya a·dokna dingtanganiko nanga. Ia dingtanganiko ra·bana gita da·alo an·tangko kangkari kae anga da·alni salo jatna a·songna anga ku·rachakna sika. Sir, na·a ia election-o na·a contest ka·genma? Aue, anga contest ka·gen. Anga contest ka·gen. Anga South Turao, angni party-ni dongipa seat-o anga contest ka·gen. Haida anga Chief Minister-ming susana nangnaba donga. Aro ia angni party-ni dilgiparangni tik ka·gimin ong·a. Uni gimin anga contest ka·chongmotgen. Ri Bhoi a·jani Byrnihat police-rang sakgni manderangko sonani biscuit jean crore 1-ni gita ong·a, uako niamni kosako badingani gimin rim·aha. Koborko man·ani gitade police-rang koborko man·e uamangko Byrnihat-niko pring 10 bajio rim·na tarisoaha. Uamang Scorpio gari ge·sa AS01 EJ 6407-ko man·aha aro sonani biscuit ge 20 jean crore 1-ni gita ong·a, uako man·aha. Police-rang gariko salgipako aro saksa uano gadogipakoba rim·aha. Rim·a man·gipaoni saksa Abdullah Hussain aro Shanbolang Khayong ong·a aro uamang Ladrymbai, Jaintia Hills-oni ong·a. Ia sonani biscuit-ko Ladrymbai-oni Assam-ona bading srikengachim. Iani kosako case-ko segataha aro police-rang sing·sandianiko dakenga. Budbar salo North East Olympic Games 2022-ni bon·kamgipa salko Meghalaya a·dokni Shillong songjinmao ong·atangaha. Ia kal·susaanio medal bang·bate chee skanggipa position-ko Manipur a·dok man·aha. Uamang 2018-ni NEO Games-oba skanggipa ong·aha aro ia gnigipa NEO Games-oba skanggipani biapko ra·taiaha. Manipur a·dok ge 88 gold, ge 75 silver aro ge 77 bronze medal-rangko man·aha. Assam a·dok gnigipa biapko man·skaha. Uamang ge 79 gold, ge 61 silver aro ge 63 bronze-ko man·aha. Gittamgipa biapo Arunachal Pradesh a·dok man·skaha. Uamang ge 39 gold, ge 36 silver aro ge 37 bronze medal-ko man·aha. Ia game-ko sokchaksogipa Meghalaya a·dok brigipa biapko man·skaha. Skanggipa NEO Games-o Meghalaya a·dok dokgipa biapkosan man·achim aro gold medal ge·gittam mangmangsan man·aiachim. Indiba ia chang Meghalaya a·dokni kal·susagiparang name kal·aha aro ge 36 gold, ge 35 silver aro ge 78 bronze-ko man·e brigipa biapona ra·doaha. Ia closing ceremony-o bakko ra·giparangoni mongsonggipa sokbagipa aro ia games-ni chief patron-ara Meghalaya a·dokni skotong minister Conrad K Sangma ong·a. Unbaksa bang·bea minister-rang, official-rang, Meghalaya Police-ni Director General aro North East Olympic Association-ni member-rangba bakko ra·angaha. Skotong minister trophy-rangko sualangaha. NEO-ni flag-ko Nagaland-ni Chief de Mission Neyali Angami-na re·baenggipa NEO Games-ko sokachakna on·angaha. Skotong minister agan ku·pattianiko on·mitingo an·tangni kusi ong·aniko parakatangaha. Ua dingtang dingtang a·dokni team-rang gimikkon kusi ong·bee mitelangaha aro congratulate ka·aha. Closing ceremony-ko nambee ong·atangaha aro namnamgipa dolrang gitrangko ring·e an·sengataha. Bon·kamao bomarangko ga·sue so·aha aro uni concert-koba ong·atangaha. Of the second Northeast Olympics 2022. From the arrangements that have been made by the different officials and the different departments and the different teams that have made this games possible, I would also like to congratulate the athletes and the sports person. We have seen that this Northeast Olympics has not only raised the bar in terms of the kind of infrastructure, the kind of arrangements, and the kind of organization that has gone into the organizing of these games, but we have also seen that the athletes and sports person of the Northeast have performed exceptionally well. So many states have done so well in these games. Ian da·alna kobor ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalim bringing to you the Salesian news across the globe. Most people in Madagascar live in undeveloped slums. In the capital, many families have no electricity, sanitation or running water. More than half the population of Madagascar, one of the poorest countries in the world, lives below the poverty line, and many young people try to survive on the streets with odd jobs exposed to every danger. For these reasons, the service provided by the Salesians at the Notre Dame de Clairvaux Center is providential. Indeed, the case of young Carlos is another paradigmatic example of the suffering of young people and also of the hope and successes operated by the Salesians. The Notre Dame de Clairvaux Center, located near the international airport of Madagascar's capital, Antananarivo, is a work directed by the Sons of Don Bosco that houses more than 100 adolescents and young people between the ages of 12 and 22. The Salesian facility is a home for orphan, at-risk or street children who are offered comprehensive support, medical care, food, clothing, shelter and education. The Salesians' main goal is to offer a chance for a future to each of these minors and young people. To this end, they have a structured and robust schedule of activities and programs for technical and vocational training, automotive mechanics, welding, agriculture, animal husbandry, carpentry and masonry that respond to the skills of the youth and the needs of Malagasy society. While the war in Ukraine has now been going on for almost 9 months, and the cold weather and lack of electricity further threatened the lives of Ukrainian citizens, international Salesian support, carried out with foresight and thanks to the solidarity of so many benefactors, manages to transmit some energy to the population most in need. Since Russia launched a series of attacks on Ukraine's infrastructure, saving electricity has been a part of daily life for thousands of people. Power outages are increasingly common both in public and private lighting. Power outages caused by bombing and technical blockages to try to save as much power as possible so as not to overload the grid. The government has asked citizens to use it sparingly, being careful about the consumption of washing machines and electric stoves, especially during peak times in the morning and evening. According to Ukrainian grid operator Ukrenergo, about 1,000 specialists work around the clock in most difficult conditions and often risk their lives to restore power within hours of the bombing. We can maintain this pace thanks to previously built stocks of necessary equipment. In addition, we receive support from European network operators who are helping us with consumables and equipment to repair and restore our infrastructure facilities, says Volodymyr Kudrytskyi, head of Ukrenergo, in the Australian daily Der Standard. With an educational and charismatic identity-based approach, Salesians have decided to commit themselves to helping educators, families, the media and young people themselves recognize and defuse hate speech, discriminatory and violent messages circulating on social networks and beyond. According to the United Nations reports, a disturbing wave of xenophobia, racism and intolerance is emerging around the world, with a worrying rise in anti-Semitism, hatred of Muslims and persecution of Christians. There is also a simultaneous increase in bullying, cyberbullying and other discriminatory behavior, also fueled by the spread of social networks and the possibility of anonymity. In this regard, Pope Francis pointed out that social aggression finds in mobile devices and computers an unparalleled space for expansion. So-called hate speech poses a threat to social stability and peace. And precisely in response to this, to help provide a tool for reflection, especially for young people, on the issue of hate speech and related human rights violations, the Salesians through Don Bosco International, DBI, the body that represents the Salesian congregation to the institutions of the European Union, launched the No to Hate Speech campaign. In 2022, the Youth Missionary Volunteer Service Project of the Salesian Family, VJMFS in Spanish, turned 50, and the Salesian Province Sacred Heart of Jesus of Ecuador celebrated this anniversary Saturday, 12th November, with the Eucharist at the Shrine of Mary Help of Christians, El Girón, in the city of Quito. Volunteers, former volunteers, Volunteers Forever, VPS, and groups of the Salesian Family gathered to thank God for the path of service they have followed. Father Francisco Sanchez, ECU Provincial, presided over the Mass and in his homily told the young people present that volunteering is just a step, a stepping stone in the proposal that God has for their life. He wants much more. He wants you active in society. He wants you to build it, to guide it. He wants you in the Church, in the Salesian Family, sharing Don Bosco's charism and mission. He wants you, as Don Bosco said, happy in time and eternity. At the end of the Eucharist, a cultural event was organized in the gymnasium of the Salesian Polytechnic University, where the official anthem of the VJMFS was sung and various artistic performances were staged by the young people themselves. Furthermore, a commemorative gift was given to the Salesians, to the Daughters of Mary Help of Christians, to the Daughters of the Sacred Heart of Jesus and Mary, and to the laity who were part of the animation teams of the VJMFS project. On the eve of the first celebration of Mr. Artemide Zatti as the new canonized saint last November 12th, the Salesians of Samoa praised God with the priestly ordination of Father Antonio Lilia in their parish church of Falealupo on the island of Savai'i in Samoa. Antonio was ordained a priest by the laying on of hands and consecratory prayer of Monsignor Alapati Lui Mataeliga, Archbishop of Samoa-Apia. The day following his ordination, Don Antonio celebrated the Mass of Thanksgiving jointly with the feast of Saint Artemide Zatti in his local parish church in the presence of many families, friends and religious. So viewers, with that we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh ïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh, sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long. Sam pisa u Myntri Rangbah ha ki trai khyndew kiba pynneh ïa ki dieng ki siej. Hato ïakhun North East Olympic Games ki kyrtong Conrad, Banteidor bad Prestone. Khot ka Nongpoh Sports and Cultural Association ïa ki samla Ri Bhoi sha ka Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Bad la ai bor tang shipor ïa ki nongkitkam ka Achik Holistic Awakening Movement, Adokgre. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la sam pisa lyngba ki cheque Payment of Ecosystem Services, PES, sha ki trai khyndew kiba la mynjur ban pynneh ïa ki dieng ki siej ha ki jaka jong ki na ka bynta 5 snem nangne shakhmat. Ki longïing kiba don khyndew 5 hektar shaneng ki lah ban tyrwa ba ki kloi ban ïasoi bad teh soskular na ka bynta 5 snem ba kin ym pom ïa ki dieng ha ki jaka jong ki. Na ka liang ka sorkar kan siew 15,000 tyngka shi hektar man ka snem kum ka jingpynshlur ïa kane ka jingtyngkai jong ki ïa ki dieng ki siej kiba ïeng ha ki jaka jong ki. La mana ruh ïa ki trai khyndew ban pynngat dieng ha kine ki 5 snem ba la ïateh soskular. Ka sorkar ka la mang 50 klur tyngka ha kane ka snem na ka bynta kane ka jingthmu. U Myntri Rangbah u la sam ïa ki cheque sha ki longïing ha ka 17 tarik Naiwieng ha District Auditorium Tura, ha kaba la don lang ki nongsynshar ka district, CEM ka GHADC Albinush R Marak, ki officer na ka Forest Department, Tura Municipal Board bad ki nokma na ki elaka kiba na ka West Garo Hills District. Anga changsatai na·simang sakantikon ia program-ona re·baanina anga gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikon anga mitela. Aro ia program-ni gamchataniko na·simang sakantian uina nanga. Maina jeko anga da·sio a·bachengo na·simangna aganengachim. Ia program-o pangchake an·chingni Garo Hills-ni aro Meghalaya State-ni dingtang dingtang bakrango donggipa Community Reserve Forest-rangko nirokna, iarangko name rakkina aro iarangna simsakna da·alo ia dal·begipa program-ko Meghalaya government a·bachengataha. Unigimin iako successful an·ching ong·atna nanggen. Maina ian an·chingni environmental issues-rangko kragitan handle ka·na ia program namen gamchata. Unigimin environmentally an·chingni global warming issues-rangko aro dingtang dingtang environment issues-rangko komiatna ba uani impact-rangko komiatna ia Green Scheme ba Green Meghalaya Program namen gamchatbegipa program ge·sa ong·gen. Ka long kaei kaei kaba i thamula haduh katta katta ba ka sorkar Meghalaya bad ka Meghalaya State Olympic Association ki la pyndonkam ïa ka jingwan jong ka North East Olympic Games, NEOG, ban pyni paidbah da kaba taban ha ki surok, ki lad, ki dong bad ki kyndong kynshrot ka sor Shillong ïa ki dur ki dar, tang ïa ki lai ngut ki nongïakhun bad nongai ring kiba kynthup ïa u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ki kam pynroi Sports u Bah Banteidor Lyngdoh bad u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong. Shano jah ki dur ki dar jong ki nongïalehkai ka jylla? Balei ym pyni pyrthei ïa ki dur ki dar jong ki ha kum kane ka juk pahuh? Don ka jaka ïa kiei kiei baroh. Ka Nongpoh Sports and Cultural Association, NSCA, mynta ka sngi ka 17 tarik Naiwieng ka la pynbna ba kan pynlong ïa ka lympung ïalehkai basketball ba la tip kum ka Nongpoh Sports and Cultural Association Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Ki nongpynïaid ki la pynbna ba tang ki team kiba na Ri Bhoi District yn shah bad ailad ban ïakhun ha kane ka lympung, yn ai buskit pisa ïa ki nongjop. Kane ka lympung kan sdang naduh ka 10 tarik Nohprah haduh ka 20 tarik Nohprah 2022 ha madan basketball Sajer bad ha Saint Paul's Basketball Court. Ki nongpynïaid ka Nongpoh Sports and Cultural Association ki la pynbna ba ïa ki form lah ban ïoh na ophis u Rangbah Shnong ka Nongpoh Proper. Ka tarik ba khatduh ban pynpoi ïa ki form kan long ha lane shwa ka 5 tarik u Nohprah 2022. Nga kyrpad ïa baroh ki team bad ki club ba kin sngewbha ban shim bynta khnang ba ngin da ïoh ban jied ïa ki khynnah kiban mih khmat na bynta kane ka Nongpoh, ha kano kano ki bynta jong ki district, khamtam lei ha Shillong ne ha kiwei kiwei ki bynta ba kane ka basketball hapoh kine ki sngi ka la ai jingmyntoi shibun bha ïa ki khynnah. Te ngan ym kren bun bad baroh ki rules bad ki regulation hangne ngin sa ai, ynda ngi la dep ïoh ïa baroh ki list jong ki player kiban wan shim bynta. U President ka Achik Holistic Awakening Movement u George P Momin u la pynskhem ïa kine ki nongkitkam jong ka thaiñ Adokgre na ka bynta 6 bnai kiba kynthup ïa u Machbon R Marak, President, Tengkam R Sangma, Vice President, Hemant A Sangma, General Secretary, Bedinova R Marak, Assistant General Secretary, bad 52 ngut ki Executive Member. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. There's a powerful feeling, the weight is in the air. Maybe I can't, I'm speaking to myself. Maybe I won't, I'm just tired of it all. I'm getting rich, or it's just a wild old song. In the inner voice, what you need can be right there. That's what you see. Get in the game, do it today. You got it, you got it, you got it, you say. The eight states of the Northeast: Arunachal, Assam, Manipur, Meghalaya. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o rimchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborangko parakatenga. Katta bichongrang: Tura MDC Bernard Marakko jailoni wataha, Byrnihat Police sonani biscuitko man·a, North East Olympic Games 2022-ko matchotata. Chu·gimikgipa koborang. Budbaro Tura MDC aro BJP-ni dilgipa Bernard Marakko jailoni wataha, BJP-ni me·chikma dolrang name katchae rimchaksoaniko dakangaha. Bernard Marakni kobor ra·timgiparangna an·tangni kusi ong·aniko agananga aro kakket pangnan chea ine agandapangaha. Ua Isolko uani bi·chakaniko knachakanina mittele agananga aro uana chakgiparang Prime Minister Narendra Modi, Rajnath Singh, Ernest Mawrie, Chuba Ao, Sanbor Shullai aro a·dokni gipin BJP dilgiparangkoba mittelangaha. Bernard Marak re·baenggipa 2023 election-o South Turana contest ka·anggen ine parakatangaha. MDC Bernard Marak Sombar salo Meghalaya High Court-oni bail ka·ako man·a. Bernard Marakni kosako farmhouse aro bi·sarangko namgija kam ka·dila ine tol·e potragipani gimin, mamung sakki dongjani gimino Bernard Marakko Single Bench of Justice W Diengdoh uako wataha. Sakantin bi·engachim, maina je obosta ong·aha, ia ong·na nangjachim. Indiba je ong·aha, iko Nokgipaoniko ra·chaka. Dake ia angni custody donga gimik Nokgipao bi·aha, mongsongbate A·chik a·songni dingtanganina aro A·chik a·songni tangdoanina, ina bi·aha. Aro da·alo an·ching nikna man·enga, kakket pangnan chetelaia. Uni gimin dingtangmancha da·alni salo anga Nokgipa Isolko mittelan baksana, aro pilak chini partyni dilgiparang, chini partyo kam ka·enggipa manderang, aro angna chotchanggija bi·chakgipa sakantiko da·alo mittelna gita sika. Maina ia da·al jakgitel ong·ani ming 28 caseko ani kosako uamang listko mesokaha. Indiba da·alo sakantini chotchanggija bi·anichi da·alo angko release ka·na gita man·aha. Uni gimin Isolko mittelan baksana ia dilgipa sakantiko aro angni supporter sakantiko, partyni dilgipa aro chotchanggija angna bi·chakgipa sakantiko mittelna gita kusi ong·a. Sir, nang·kore iara politically kal·ama ma case ong·na nangin ong·achim? Iako da·o mikkangchi ma·siangaigen, maina judicial system-o chinga raken bebera·a. An·chingni court, an·chingni judge-rang ia gimikkon da·o mai kakket, mai kakket ong·ja uko a·gilsakna somoini kri parakangaigen. Uni gimin da·alo ia situation ba ia obostao angko ga·akatanide a·gilsak gimikan ma·sia, uko anga talatna nangjawa. Political ong·ama ong·ja, na·sima sakantian ma·sia. Uni gimin anga iko darangkoba jaksi ote mesokna sikja. Beben Nokgipa Isol an·ching baksa dongaha, Nokgipa Isol ang baksa pangnan dongaha, angko bilake rakkiaha, sal 33 angko police custody dongenchimoba, angko saksan chipchange dongenchimoba, bi·anichi ia dakgrikaniko ba ia obostako chena gita man·aha, iakosa aganna sikaia. Acha, sir, nang·kore jailo dongmitingo mamung harassment-rang ka·a dongachim? Uarangko anga darangko matnangna sikja. Da·alo anga namgipa gisikko ra·emung re·baenga, tom·tomani baksa re·baenga, anga darangkoba ka·onange re·bajaenga. Indiba Garo Hills-na dingtanganiko nanga, an·ching Meghalaya a·dokna dingtanganiko nanga. Ia dingtanganiko ra·bana gita da·alo an·tangko kangkare kae anga da·alni salo jatna a·songna anga ku·rachakna sika. Sir, na·a ia election-o na·a contest ka·genma? Aue, anga contest ka·gen. Anga South Turao, angni party-ni dongipa seat-on anga contest ka·gen. Haida anga Chief Minister ming susana nangnaba donga. Aro ia angni party-ni dilgiparangni tik ka·gimin ong·a. Uni gimin anga contest ka·chongmotgen. Ri Bhoi a·jani Byrnihat police-rang sakgni manderangko sonani biscuit jean crore 1-ni gita ong·a, uako niamni kosako badingani gimin rim·aha. Koborko man·ani gitade police-rang koborko man·e uamangko Byrnihat-niko pring 10 bajio rim·na tarisoaha. Uamang Scorpio gari ge·sa AS01 EJ 6407-ko man·aha aro sonani biscuit ge 20 jean crore 1-ni gita ong·a, uako man·aha. Police-rang gariko salgipako aro saksa uano gadogipakoba rim·aha. Rim·a man·gipaoni saksa Abdullah Hussain aro Shanbolang Khaiyong ong·a, aro uamang Ladrymbai Jaintia Hills-oni ong·a. Ia sonani biscuit-ko Ladrymbai-oni Assam-ona bading srikengachim, iani kosako case-ko segataha, aro police-rang singsandianiko dakenga. Budbar salo North East Olympic Games 2022-ni bon·kamgipa salko Meghalaya a·dokni Shillong songjinmao ong·atangaha. Ia kal·susaanio medal bang·bate chee skanggipa position-ko Manipur a·dok man·aha. Uamang 2018-ni NEO Games-oba skanggipa ong·aha aro ia gnigipa NEO Games-oba skanggipani biapko ra·taiaha. Manipur a·dok ge 88 gold, ge 75 silver aro ge 77 bronze medal-rangko man·aha. Assam a·dok gnigipa biapko man·skaha. Uamang ge 79 gold, ge 61 silver aro ge 63 bronze-ko man·aha. Gittamgipa biapko Arunachal Pradesh a·dok man·skaha. Uamang ge 39 gold, ge 36 silver aro ge 37 bronze medal-ko man·aha. Ia game-ko sokchaksogipa Meghalaya a·dok brigipa biapko man·skaha. Skanggipa NEO Games-o Meghalaya a·dok dokgipa biapkosa man·achim aro gold medal ge·gittam mangmangsan man·aiachim. Indiba, ia chang Meghalaya a·dokni kal·susagiparang name kal·aha aro ge 36 gold, ge 35 silver aro ge 78 bronze-ko man·e brigipa biapona ra·doaha. Ia closing ceremony-o bakko ra·giparangoni mongsonggipa sokbagipa aro ia Games-ni chief patron-ara Meghalaya a·dokni skotong minister Conrad K Sangma ong·a. Unbaksa bang·bea minister-rang, official-rang, Meghalaya Police-ni Director General aro North East Olympic Association-ni member-rangba bakko ra·angaha. Skotong minister trophy-rangko sualangaha. NEO-ni flag-ko Nagaland-ni Chef de Mission Neyali Angami-na ra·baenggipa NEO Games-ko sokachakna on·angaha. Skotong minister agan ku·patianiko on·mitingo an·tangni kusi ong·aniko parakatangaha. Ua dingtang dingtang a·dokni team-rang gimikkon kusi ong·bee mitelangaha aro congratulate ka·aha. Closing ceremony-ko nambee ong·atangaha aro namnamgipa dolrang gitrangko ring·e an·sengataha. Bon·kamao bomarangko ga·sue so·aha aro uni concert-koba ong·atangaha. Of the second Northeast Olympics 2022. From the arrangements that have been made by the different officials and the different departments and the different teams that have made this games possible, I would also like to congratulate the athletes and the sportsperson. We have seen that this Northeast Olympics has not only raised the bar in terms of the kind of infrastructure, the kind of arrangements, and the kind of organization that has gone into the organizing of these games, but we have also seen that the athletes and sportspersons of the Northeast have performed exceptionally well. So many states have done so well in these games. Ian da·alna kobor ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Center, ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing you the Salesian news across the globe. Most people in Madagascar live in undeveloped slums. In the capital, many families have no electricity, sanitation, or running water. More than half the population of Madagascar, one of the poorest countries in the world, lives below the poverty line, and many young people try to survive on the streets with odd jobs, exposed to every danger. For these reasons, the service provided by the Salesians at the Notre Dame de Clairvaux Center is providential. Indeed, the case of young Carlos is another paradigmatic example of the suffering of young people and also of the hope and successes operated by the Salesians. The Notre Dame de Clairvaux Center, located near the international airport of Madagascar's capital, Antananarivo, is a work directed by the Sons of Don Bosco that houses more than 100 adolescents and young people between the ages of 12 and 22. The Salesian facility is a home for orphan, at-risk or street children who are offered comprehensive support, medical care, food, clothing, shelter and education. The Salesians' main goal is to offer a chance for a future to each of these minors and young people. To this end, they have a structured and robust schedule of activities and programs for technical and vocational training, automotive mechanics, welding, agriculture, animal husbandry, carpentry and masonry that respond to the skills of the youth and the needs of Malagasy society. While the war in Ukraine has now been going on for almost 9 months, and the cold weather and lack of electricity further threatened the lives of Ukrainian citizens, international Salesian support, carried out with foresight and thanks to the solidarity of so many benefactors, manages to transmit some energy to the population most in need. Since Russia launched a series of attacks on Ukraine's infrastructure, saving electricity has been a part of daily life for thousands of people. Power outages are increasingly common both in public and private lighting. Power outages caused by bombing and technical blockages to try to save as much power as possible so as not to overload the grid. The government has asked citizens to use it sparingly, being careful about the consumption of washing machines and electric stoves, especially during peak times in the morning and evening. According to Ukrainian grid operator Ukrenergo, about 1,000 specialists work around the clock in most difficult conditions and often risk their lives to restore power within hours of the bombing. We can maintain this pace thanks to previously built stocks of necessary equipment. In addition, we receive support from European network operators who are helping us with consumables and equipment to repair and restore our infrastructure facilities, says Volodymyr Kudrytskyi, head of Ukrenergo, in the Australian daily Der Standard. With an educational and charismatic identity-based approach, Salesians have decided to commit themselves to helping educators, families, the media and young people themselves recognize and defuse hate speech, discriminatory and violent messages circulating on social networks and beyond. According to the United Nations reports, a disturbing wave of xenophobia, racism and intolerance is emerging around the world, with a worrying rise in anti-Semitism, hatred of Muslims and persecution of Christians. There is also a simultaneous increase in bullying, cyberbullying and other discriminatory behavior, also fueled by the spread of social networks and the possibility of anonymity. In this regard, Pope Francis pointed out that social aggression finds in mobile devices and computers an unparalleled space for expansion. So-called hate speech poses a threat to social stability and peace. And precisely in response to this, to help provide a tool for reflection, especially for young people, on the issue of hate speech and related human rights violations, the Salesians through Don Bosco International, DBI, the body that represents the Salesian congregation to the institutions of the European Union, launched the No to Hate Speech campaign. In 2022, the Youth Missionary Volunteer Service Project of the Salesian Family, VJMFS in Spanish, turned 50, and the Salesian Province Sacred Heart of Jesus of Ecuador celebrated this anniversary Saturday, 12th November, with the Eucharist at the Shrine of Mary Help of Christians, El Girón, in the city of Quito. Volunteers, former volunteers, Volunteers Forever, VPS, and groups of the Salesian family gathered to thank God for the path of service they have followed. Father Francisco Sanchez, ECU Provincial, presided over the Mass and in his homily told the young people present that volunteering is just a step, a stepping stone in the proposal that God has for their life. He wants much more. He wants you active in society. He wants you to build it, to guide it. He wants you in the church, in the Salesian family, sharing Don Bosco's charism and mission. He wants you, as Don Bosco said, happy in time and eternity. At the end of the Eucharist, a cultural event was organized in the gymnasium of the Salesian Polytechnic University, where the official anthem of the VJMFS was sung and various artistic performances were staged by the young people themselves. Furthermore, a commemorative gift was given to the Salesians, to the Daughters of Mary Help of Christians, to the Daughters of the Sacred Heart of Jesus and Mary, and to the laity who were part of the animation teams of the VJMFS project. On the eve of the first celebration of Mr. Artemide Zatti as the new canonized saint last November 12, the Salesians of Samoa praised God with the priestly ordination of Father Antonio Lilia in their parish church of Falealupo on the island of Savai'i in Samoa. Antonio was ordained a priest by the laying on of hands and consecratory prayer of Monsignor Alapati Lui Mataeliga, Archbishop of Samoa-Apia. The day following his ordination, Don Antonio celebrated the Mass of Thanksgiving jointly with the feast of Saint Artemide Zatti in his local parish church in the presence of many families, friends and religious. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh, sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long. Sam pisa u Myntri Rangbah ha ki trai khyndew kiba pynneh ïa ki dieng ki siej. Hato ïakhun North East Olympic Games ki kyrtong Conrad, Banteidor bad Prestone? Khot ka Nongpoh Sports and Cultural Association ïa ki samla Ri Bhoi sha ka Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Bad la ai bor tang shipor ïa ki nongkitkam ka A·chik Holistic Awakening Movement, Adokgre. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la sam pisa lyngba ki cheque Payment of Ecosystem Services, PES, sha ki trai khyndew kiba la mynjur ban pynneh ïa ki dieng ki siej ha ki jaka jong ki na ka bynta 5 snem nangne shakhmat. Ki longïing kiba don khyndew 5 hektar shaneng ki lah ban tyrwa ba ki kloi ban ïasoi bad teh soskular na ka bynta 5 snem ba kin ym pom ïa ki dieng ha ki jaka jong ki. Na ka liang ka sorkar kan siew 15,000 tyngka 1 hektar man ka snem kum ka jingpynshlur ïa kane ka jingtyngkai jong ki ïa ki dieng ki siej kiba ïeng ha ki jaka jong ki. La mana ruh ïa ki trai khyndew ban pynngat dieng ha kine ki 5 snem ba la ïateh soskular. Ka sorkar ka la mang 50 klur tyngka ha kane ka snem na ka bynta kane ka jingthmu. U Myntri Rangbah u la sam ïa ki cheque sha ki longïing ha ka 17 tarik Naiwieng ha District Auditorium Tura, ha kaba la don lang ki nongsynshar ka district, CEM ka GHADC Albinush R Marak, ki ophisar na ka Forest Department, Tura Municipal Board bad ki nokma na ki elaka kiba na ka West Garo Hills District. Anga changsatai na·simang sakantikon ia program-ona re·baanina anga gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikon anga mitela. Aro ia program-ni gamchataniko na·simang sakantian uina nanga. Maina jeko anga da·sio a·bachengo na·simangna aganengachim. Ia program-o pangchake an·chingni Garo Hills-ni aro Meghalaya State-ni dingtang dingtang bakrango donggipa Community Reserve Forest-rangko nirokna, iarangko name rakkina aro iarangna simsakna da·alo ia dal·begipa program-ko Meghalaya government a·bachengataha. Unigimin iako successful an·ching ong·atna nanggen. Maina ian an·chingni environmental issues-rangko kragitan handle ka·na ia program namen gamchata. Unigimin environmentally, an·chingni global warming issues-rangko aro dingtang dingtang environment issues-rangko komiatna ba uani impact-rangko komiatna ia Green Scheme ba Green Meghalaya program namen gamchatbegipa program ge·sa ong·gen. Ka long kaei kaei kaba ithamula haduh katta katta ba ka sorkar Meghalaya bad ka Meghalaya State Olympic Association ki la pyndonkam ïa ka jingwan jong ka North East Olympic Games, NEOG, ban pyni paidbah da kaba taban ha ki surok, ki lad, ki dong bad ki kyndong kynshrot ka sor Shillong ïa ki dur ki dar, tang ïa ki lai ngut ki nongïakhun bad nongai ring kiba kynthup ïa u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ki kam pynroi Sports u Bah Banteidor Lyngdoh bad u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong. Shano jah ki dur ki dar jong ki nongïalehkai ka jylla? Balei ym pyni pyrthei ïa ki dur ki dar jong ki ha kum kane ka juk pahuh? Don ka jaka ïa kiei kiei baroh. Ka Nongpoh Sports and Cultural Association, NSCA, mynta ka sngi ka 17 tarik Naiwieng ka la pynbna ba kan pynlong ïa ka lympung ïalehkai basketball ba la tip kum ka Nongpoh Sports and Cultural Association Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Ki nongpynïaid ki la pynbna ba tang ki team kiba na Ri Bhoi District yn shah bad ai lad ban ïakhun ha kane ka lympung. Yn ai buskit pisa ïa ki nongjop. Kane ka lympung kan sdang naduh ka 10 tarik Nohprah haduh ka 20 tarik Nohprah 2022 ha madan basketball Sajer bad ha Saint Paul's Basketball Court. Ki nongpynïaid ka Nongpoh Sports and Cultural Association ki la pynbna ba ïa ki form lah ban ïoh na ophis u Rangbah Shnong ka Nongpoh proper. Ka tarik ba khatduh ban pynpoi ïa ki form kan long ha lane shwa ka 5 tarik u Nohprah 2022. Nga kyrpad ïa baroh ki team bad ki club ba kin sngewbha ban shim bynta khnang ba ngin da ïoh ban jied ïa ki khynnah kiban mih khmat na ka bynta kane ka Nongpoh ha kano kano ki bynta jong ki district, khamtam lei ïa Shillong ne ha kiwei kiwei ki bynta ba kane ka basketball hapoh kine ki sngi Ka la ai jingmyntoi shibun bha ïa ki khynnah. Te ngan ym kren bun bad baroh ki rules bad ki regulation hangne ngin sa ai, ynda ngi la dep ïoh ïa baroh ki list jong ki player kiban wan shim bynta. U President ka Achik Holistic Awakening Movement u George P Momin u la pynskhem ïa kine ki nongkitkam jong ka thaiñ Adokgre na ka bynta 6 bnai kiba kynthup ïa u Marchbon R Marak, President, Tengkam R Sangma, Vice President, Hemant A Sangma, General Secretary, Bedinova R Marak, Assistant General Secretary, bad 52 ngut ki Executive Member. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. There's a powerful feeling, the weight is in the air. Maybe I can't, I'm speaking to myself. Maybe I won't, I'm just tired of it all. I'm getting rich, just a wide open. In the inner voice between me, can you play the rest of what you see? The eight states of the Northeast, Arunachal, Assam, Manipur, Meghalaya. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohia. Ale wan, pynnang computer, bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Nisuenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o rimchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang, Tura MDC Bernard Marakko jail-oni wataha, Byrnihat Police sonani biscuit-ko man·a, North East Olympic Games 2022-ko matchotata. Chu·gimikgipa koborrang, Budbaro Tura MDC aro BJP-ni dilgipa Bernard Marakko jail-oni wataha, BJP-ni me·chikma dolrang name katchae rimchaksoaniko dakangaha. Bernard Marakni kobor ra·timgiparangna an·tangni kusi ong·aniko agananga, aro kakket pangnan chea ine agandapangaha. Ua Isolko uani bi·chakaniko knachakanina mitele agananga, aro uana chakgiparang Prime Minister Narendra Modi, Rajnath Singh, Ernest Mawrie, Chuba Ao, Sanbor Shullai aro a·dokni gipin BJP dilgiparangkoba mitelangaha. Bernard Marak re·baenggipa 2023 election-o South Turana contest ka·anggen ine parakatangaha. MDC Bernard Marak, Sombar salo Meghalaya High Court-oni bail ka·ako man·a. Bernard Marakni kosako farmhouse aro bi·sarangko namgija kam ka·dila ine tol·e potragipani gimin, maming sakki dongjani gimino Bernard Marakko Single Bench of Justice W Diengdoh uako wataha. Sakantin bi·engachim, maina je obosta ong·aha, ia ong·na nangjachim. Indiba je ong·aha, iko Nokgipaoniko ra·chaka. Dege ia angni custody donga gimik Nokgipao bi·aha, mongsongbate A·chik a·songni dingtanganina, aro A·chik a·songni tangdoanina, ina bi·aha. Aro da·al an·ching nikna man·enga, kakket pangnan chetelaia. Uni dingtangmancha da·alni salo anga Nokgipa Isolko mitelan baksana, aro pilak chini party-ni dilgiparang, chini party-o kam ka·enggipa manderang, aro angna chotchanggija bi·chakgipa sakantiko da·alo mitelna gita sika. Maina ia da·al jakete long·ani ming 28 case-ko ani kosako uamang list-ko mesokaha. Indiba da·alo sakantini chotchanggija bi·anichi da·alo angko release ka·na gita man·aha. Uni gimin Isolko mittelan baksana ia dilgipa sakantiko aro angni supporter sakantiko, party-ni dilgipa aro chotchanggija angna bi·chakgipa sakantiko mittelna gita kusi ong·a. Sir, nang·kore iara politically kal·ama ma case ong·na nangen ong·achim? Iako da·o mikkangchi ma·siangaigen, maina judicial system-o chinga raken bebe ra·a, an·chingni court, an·chingni judge-rang ia gimikkon da·o mai kaket, mai kaket ong·ja uako a·gilsakna somoini kri parakangaigen. Uni gimin da·alo ia situation ba ia obostani, ia obostao angko dakatanide a·gilsak gimikan ma·sia, uko anga talatna nangjawa. Political ong·ama ong·ja, na·simang sakantian ma·sia. Uni gimin anga iako darangkoba jaksi ote mesokna sikja. Beben Nokgipa Isol an·ching baksa dongaha, Nokgipa Isol ang baksa pangnan dongaha, angko bilake rakkiaha, sal 33 angko police custody donengchimoba, angko saksan chipchange donengchimoba, bi·anichi ia dakgrikaniko ba ia obostako chena gita man·aha, iakosan anga aganna sikaia. Acha sir, nang·kore jail-o dongmitingo maming harassment-rang ka·a dongachim? Uarangko anga darangko matnangna sikja. Da·alo anga namgipa gisikko ra·emung re·baenga, tom·tomani baksa re·baenga, anga darangkoba ka·onange re·bajaenga. Indiba Garo Hills-na dingtanganiko nanga, an·ching Meghalaya a·dokna dingtanganiko nanga. Ia dingtanganiko ra·bana gita da·alo an·tangko kangkare kae anga da·alni salo jatna a·songna anga ku·rachakna sika. Sir, na·a ia election-o na·a contest ka·genma? Oe, anga contest ka·gen. Anga contest ka·gen. Anga South Tura-o, angni party-ni dongipa seat-on anga contest ka·gen. Haida anga Chief Minister-ming susana nangnaba donga. Aro ia angni party-ni dilgiparangni tik ka·gimin ong·a. Uni gimin anga contest ka·chong·motgen. Ri-Bhoi a·jani Byrnihat police-rang sakgni manderangko sonani biscuit jean crore 1-ni gita ong·a, uako niamni kosako badingani gimin rim·aha. Koborko man·ani gitade police-rang koborko man·e uamangko Byrnihat-niko pring 10 bajio rim·na tarisoaha. Uamang Scorpio gari ge·sa AS 01 EJ 6407-ko man·aha aro sonani biscuit ge 20 jean crore 1-ni gita ong·a, uako man·aha. Police-rang gariko salgipako aro saksa uano gadogipakoba rim·aha. Rim·a man·gipaoni saksa Abdullah Hussain aro Shanbolang Khaiyong ong·a, aro uamang Ladrymbai Jaintia Hills-oni ong·a. Ia sonani biscuit-ko Ladrymbai-oni Assam-ona bading srukengachim. Iani kosako case-ko segataha aro police-rang sing·sandianiko dakenga. Budbar salo North East Olympic Games 2022-ni bon·kamgipa salko Meghalaya a·dokni Shillong songjinmao ong·atangaha. Ia kal·susaanio medal bang·bate chee skanggipa position-ko Manipur a·dok man·aha. Uamang 2018-ni NEO Games-oba skanggipa ong·aha aro ia gnigipa NEO Games-oba skanggipani biapko ra·taiaha. Manipur a·dok ge 88 gold, ge 75 silver aro ge 77 bronze medal-rangko man·aha. Assam a·dok gnigipa biapko man·skaha. Uamang ge 79 gold, ge 61 silver aro ge 63 bronze-ko man·aha. Gittamgipa biapko Arunachal Pradesh a·dok man·skaha. Uamang ge 39 gold, ge 36 silver aro ge 37 bronze medal-ko man·aha. Ia game-ko sokchaksogipa Meghalaya a·dok brigipa biapko man·skaha. Skanggipa NEO Games-o Meghalaya a·dok dokgipa biapkosa man·achim aro gold medal ge·gittam mangmangsan man·aiachim. Indiba ia chang Meghalaya a·dokni kal·susagiparang name kal·aha aro ge 36 gold, ge 35 silver aro ge 78 bronze-ko man·e brigipa biapona ra·doaha. Ia closing ceremony-o bakko ra·giparangoni mongsonggipa sokbagipa aro ia games-ni chief patron-ara Meghalaya a·dokni Skotong Minister Conrad K Sangma ong·a. Unbaksa bang·bea minister-rang, official-rang, Meghalaya Police-ni Director General aro North East Olympic Association-ni member-rangba bakko ra·angaha. Skotong Minister trophy-rangko sualangaha. NEO-ni flag-ko Nagaland-ni Chef de Mission Neyali Angami-na re·baenggipa NEO Games-ko sokachakna on·angaha. Skotong Minister agan ku·patianiko on·mitingo an·tangni kusi ong·aniko parakatangaha. Ua dingtang dingtang a·dokni team-rang gimikkon kusi ong·bee mittelangaha aro congratulate ka·aha. Closing ceremony-ko nambee ong·atangaha aro namnamgipa dolrang gitrangko ring·e an·sengataha. Bon·kamao bomarangko ga·sue so·aha aro uni concert-koba ong·atangaha. Of the second North East Olympics 2022. From the arrangements that have been made by the different officials and the different departments and the different teams that have made this games possible, I would also like to congratulate the athletes and the sports person. We have seen that this Northeast Olympics has not only raised the bar in terms of the kind of infrastructure, the kind of arrangements, and the kind of organization that has gone into the organizing of these games, but we have also seen that the athletes and sports person of the Northeast have performed exceptionally well. So many states have done so well in these games. Ian da·alna kobor ong·a, nisuenggipa sakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Center, ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito ki ba la trei, ki ba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah ki ba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer, bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. Most people in Madagascar live in undeveloped slums. In the capital, many families have no electricity, sanitation, or running water. More than half the population of Madagascar, one of the poorest countries in the world, lives below the poverty line, and many young people try to survive on the streets with odd jobs, exposed to every danger. For these reasons, the service provided by the Salesians at the Notre Dame de Clairvaux Center is providential. Indeed, the case of young Carlos is another paradigmatic example of the suffering of young people and also of the hope and successes operated by the Salesians. The Notre Dame de Clairvaux Center, located near the international airport of Madagascar's capital, Antananarivo, is a work directed by the Sons of Don Bosco that houses more than 100 adolescents and young people between the ages of 12 and 22. The Salesian facility is a home for orphan, at-risk or street children who are offered comprehensive support, medical care, food, clothing, shelter and education. The Salesians' main goal is to offer a chance for a future to each of these minors and young people. To this end, they have a structured and robust schedule of activities and programs for technical and vocational training, automotive mechanics, welding, agriculture, animal husbandry, carpentry, and masonry that respond to the skills of the youth and the needs of Malagasy society. While the war in Ukraine has now been going on for almost 9 months, and the cold weather and lack of electricity further threatened the lives of Ukrainian citizens, international Salesian support, carried out with foresight and thanks to the solidarity of so many benefactors, manages to transmit some energy to the population most in need. Since Russia launched a series of attacks on Ukraine's infrastructure, saving electricity has been a part of daily life for thousands of people. Power outages are increasingly common both in public and private lighting. Power outages caused by bombing and technical blockages to try to save as much power as possible so as not to overload the grid. The government has asked citizens to use it sparingly, being careful about the consumption of washing machines and electric stoves, especially during peak times in the morning and evening. According to Ukrainian grid operator Ukrenergo, about 1,000 specialists work around the clock in most difficult conditions and often risk their lives to restore power within hours of the bombing. We can maintain this pace thanks to previously built stocks of necessary equipment. In addition, we receive support from European network operators who are helping us with consumables and equipment to repair and restore our infrastructure facilities, says Volodymyr Kudrytskyi, head of Ukrenergo, in the Australian daily Der Standard. With an educational and charismatic identity-based approach, Salesians have decided to commit themselves to helping educators, families, the media, and young people themselves recognize and defuse hate speech, discriminatory and violent messages circulating on social networks and beyond. According to the United Nations reports, a disturbing wave of xenophobia, racism, and intolerance is emerging around the world, with a worrying rise in anti-Semitism, hatred of Muslims, and persecution of Christians. There is also a simultaneous increase in bullying, cyberbullying, and other discriminatory behavior, also fueled by the spread of social networks and the possibility of anonymity. In this regard, Pope Francis pointed out that social aggression finds in mobile devices and computers an unparalleled space for expansion. So-called hate speech poses a threat to social stability and peace. And precisely in response to this, to help provide a tool for reflection, especially for young people, on the issue of hate speech and related human rights violations, the Salesians through Don Bosco International, DBI, the body that represents the Salesian congregation to the institutions of the European Union, launched the No to Hate Speech campaign. In 2022, the Youth Missionary Volunteer Service Project of the Salesian Family, VJMFS in Spanish, turned 50, and the Salesian province Sacred Heart of Jesus of Ecuador celebrated this anniversary Saturday, 12th November, with the Eucharist at the Shrine of Mary Help of Christians, El Girón, in the city of Quito. Volunteers, former volunteers, Volunteers Forever, VPS, and groups of the Salesian Family gathered to thank God for the path of service they have followed. Father Francisco Sanchez, ECU Provincial, presided over the Mass and in his homily told the young people present that volunteering is just a step, a stepping stone in the proposal that God has for their life. He wants much more. He wants you active in society. He wants you to build it, to guide it. He wants you in the Church, in the Salesian Family, sharing Don Bosco's charism and mission. He wants you, as Don Bosco said, happy in time and eternity. At the end of the Eucharist, a cultural event was organized in the gymnasium of the Salesian Polytechnic University, where the official anthem of the VJMFS was sung and various artistic performances were staged by the young people themselves. Furthermore, a commemorative gift was given to the Salesians, to the Daughters of Mary Help of Christians, to the Daughters of the Sacred Heart of Jesus and Mary, and to the laity who were part of the animation teams of the VJMFS project. On the eve of the first celebration of Mr. Artemide Zatti as the new canonized saint last November 12, the Salesians of Samoa praised God with the priestly ordination of Father Antonio Lilia in their parish church of Falealupo on the island of Savai'i in Samoa. Antonio was ordained a priest by the laying on of hands and consecratory prayer of Monsignor Alapati Lui Mataeliga, Archbishop of Samoa-Apia. The day following his ordination, Don Antonio celebrated the Mass of Thanksgiving jointly with the feast of Saint Artemide Zatti in his local parish church in the presence of many families, friends, and religious. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh, sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Sam pisa u Myntri Rangbah ha ki trai khyndew kiba pynneh ïa ki dieng ki siej. Hato ïakhun North East Olympic Games ki kyrtong Conrad, Banteidor bad Prestone. Khot ka Nongpoh Sports and Cultural Association ïa ki samla Ri Bhoi sha ka Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Bad la ai bor tang shipor ïa ki nongkitkam ka A·chik Holistic Awakening Movement, Adokgre. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K. Sangma u la sam pisa lyngba ki cheque Payment of Ecosystem Services, PES, sha ki trai khyndew kiba la mynjur ban pynneh ïa ki dieng ki siej ha ki jaka jong ki na ka bynta 5 snem nangne shakhmat. Ki longïing kiba don khyndew 5 hektar shaneng ki lah ban tyrwa ba ki kloi ban ïasoi bad teh soskular na ka bynta 5 snem ba kin ym pom ïa ki dieng ha ki jaka jong ki. Na ka liang ka sorkar kan siew 15,000 tyngka shi hektar man ka snem kum ka jingpynshlur ïa kane ka jingtyngkai jong ki ïa ki dieng ki siej kiba ïeng ha ki jaka jong ki. La mana ruh ïa ki trai khyndew ban pynngat dieng ha kine ki 5 snem ba la ïateh soskular. Ka sorkar ka la mang 50 klur tyngka ha kane ka snem na ka bynta kane ka jingthmu. U Myntri Rangbah u la sam ïa ki cheque sha ki longïing ha ka 17 tarik Naiwieng ha District Auditorium Tura, ha kaba la don lang ki nongsynshar ka district, CEM ka GHADC Albinish R. Marak, ki ophisar na ka Forest Department, Tura Municipal Board bad ki nokma na ki elaka kiba na ka West Garo Hills District. Anga changsatai na·simang sakantikon ia program-ona re·baanina anga gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikon anga mitela. Aro ia program-ni gamchataniko na·simang sakantian uina nanga. Maina jeko anga da·sio a·bachengo na·simangna aganengachim. Ia program-o pangchake an·chingni Garo Hills-ni aro Meghalaya State-ni dingtang dingtang bakrango donggipa Community Reserve Forest-rangko nirokna, iarangko name rakkina aro iarangna simsakna da·alo ia dal·begipa program-ko Meghalaya government a·bachengataha. Unigimin iako successful an·ching ong·atna nanggen. Maina ian an·chingni environmental issues-rangko kragitan handle ka·na ia program namen gamchata. Unigimin environmentally an·chingni global warming issues-rangko aro dingtang dingtang environment issues-rangko komiatna ba uani impact-rangko komiatna ia Green Scheme ba Green Meghalaya Program namen gamchatbegipa program ge·sa ong·gen. Ka long kaei kaei kaba ithamula haduh katta katta ba ka sorkar Meghalaya bad ka Meghalaya State Olympic Association ki la pyndonkam ïa ka jingwan jong ka North East Olympic Games, NEOG, ban pyni paidbah da kaba taban ha ki surok, ki lad, ki dong bad ki kyndong kynshrot ka sor Shillong ïa ki dur ki dar tang ïa ki lai ngut ki nongïakhun bad nongai ring kiba kynthup ïa u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ki kam pynroi Sports u Bah Banteidor Lyngdoh bad u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong. Shano jah ki dur ki dar jong ki nongïalehkai ka jylla? Balei ym pyni pyrthei ïa ki dur ki dar jong ki ha kum kane ka juk pahuh? Don ka jaka ïa kiei kiei baroh. Ka Nongpoh Sports and Cultural Association, NSCA, mynta ka sngi ka 17 tarik Naiwieng ka la pynbna ba kan pynlong ïa ka lympung ïalehkai basketball ba la tip kum ka Nongpoh Sports and Cultural Association Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Ki nongpynïaid ki la pynbna ba tang ki team kiba na Ri Bhoi District yn shah bad ailad ban ïakhun ha kane ka lympung. Yn ai buskit pisa ïa ki nongjop. Kane ka lympung kan sdang naduh ka 10 tarik Nohprah haduh ka 20 tarik Nohprah 2022 ha madan basketball Sajer bad ha St. Paul's Basketball Court. Ki nongpynïaid ka Nongpoh Sports and Cultural Association ki la pynbna ba ïa ki form lah ban ïoh na ophis u Rangbah Shnong ka Nongpoh Proper. Ka tarik ba khatduh ban pynpoi ïa ki form kan long ha lane shuwa ka 5 tarik u Nohprah 2022. Nga kyrpad ïa baroh ki team bad ki club ba kin sngewbha ban shim bynta khnang ba ngin da ïoh ban jied ïa ki khynnah kiban mih khmat na ka bynta kane ka Nongpoh, ha kano kano ki bynta jong ki district, khamtam lei ha Shillong ne ha kiwei kiwei ki bynta ba kane ka basketball hapoh kine ki sngi ka la ai jingmyntoi shibun bha ïa ki khynnah. Te ngan ym kren bun bad baroh ki rules bad ki regulation hangne ngin sa ai, ynda ngi la dep ïoh ïa baroh ki list jong ki player kiban wan shim bynta. U President ka A·chik Holistic Awakening Movement u George P Momin u la pynskhem ïa kine ki nongkitkam jong ka thaiñ Adokgre na ka bynta 6 bnai kiba kynthup ïa u Marchbon R Marak, President, Tengkam R Sangma, Vice President, Hemant A Sangma, General Secretary, Bedinova R Marak, Assistant General Secretary, bad 52 ngut ki Executive Member. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. There's a powerful feeling, the weight is in the air. Maybe I can't, I'm speaking to myself. Maybe I won't, I'm just tired of it all. I'm getting rich, or it's just a wild old fall. In the end, the boys, what you need can be right there. That's what you see. Get in the game, flip it today. Got it, got it, got it, insane. The eight states of the Northeast, Arunachal, Assam, Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o rimchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang: Tura MDC Bernard Marakko jeloni wataha. Byrnihat Police honani biskitko man·a. North East Olympic Games 2022-ko matchotata. Chu·gimikgipa koborrang. Budbaro Tura MDC aro BJP-ni dilgipa Bernard Marakko jeloni wataha. BJP-ni me·chikma dolrang name katchae rimchaksoaniko dakangaha. Bernard Marakni kobor ra·timgiparangna an·tangni kusi ong·aniko agananga aro kakket pangnan chea ine agandapangaha. Ua Isolko uani bi·chakaniko knachakanina mitele agananga aro uana chakgiparang Prime Minister Narendra Modi, Rajnath Singh, Ernest Mawrie, Chuba Ao, Sanbor Shullai aro a·dokni gipin BJP dilgiparangkoba mitelangaha. Bernard Marak re·baenggipa 2023 election-o South Turana contest ka·angen ine parakatangaha. MDC Bernard Marak, Sombar salo Meghalaya High Court-oni bail ka·ako man·a. Bernard Marakni kosako farmhouse aro bi·sarangko namgija kam ka·dila ine tole potragipani gimin, mamung sakki dongjani gimino Bernard Marakko Single Bench of Justice W Diengdoh uako wataha. Sakantian bi·engachim, maina je obosta ong·aha, ia ong·na nangjachim. Indiba je ong·aha, iko Nokgipaoniko ra·chaka. Dege ia angni custody donga gimik Nokgipao bi·aha, mongsongbate A·chik A·songni dingtanganina aro A·chik A·songni tangdoanina ine bi·aha. Aro da·alo an·ching nikna man·enga, kaket pangnan chetelaia. Uni gimin dingtangmancha da·alni salo anga Nokgipa Isolko mitelan baksana, aro pilak chingni party-ni dilgiparang, chingni party-o kam ka·enggipa manderang, aro angna chotchanggija bi·chakgipa sakantiko da·alo mitelna gita sika. Maina ia da·al jakete long·ani ming 28 case-ko angni kosako uamang list-ko mesokaha. Indiba da·alo sakantini chotchanggija bi·anichi da·alo angko release ka·na gita man·aha. Uni gimin Isolko mitelan baksana ia dilgipa sakantiko aro angni supporter sakantiko, party-ni dilgipa aro chotchanggija angna bi·chakgipa sakantiko mitelna gita kusi ong·a. Sir, nang·kore iara politically kal·ama, case ong·na nangin ong·achim? Iako da·o mikkangchi ma·siangaigen, maina judicial system-o chinga raken bebe ra·a, an·chingni court, an·chingni judge-rang ia gimikkon da·o mai kaket, mai kaket ong·jako a·gilsakna somoini kri parakangaigen. Uni gimin da·alo ia situation ba ia obostao angko ga·akatanide a·gilsak gimikan ma·sia, uko anga talatna nangjawa. Political ong·ama ong·ja, na·simang sakantian ma·sia. Uni gimin anga iako darangkoba jaksi ote mesokna sikja. Indiba Nokgipa Isol an·ching baksa dongaha, Nokgipa Isol ang baksa pangnan dongaha, angko bilake rakkiaha, sal 33 angko police custody donengchimoba, angko saksan chipchange donengchimoba, bi·anichi ia dakgrikaniko ba ia obostako chena gita man·aha, iakosan aganna sikaia. Acha sir, nang·kore jail-o dongmitingo mamung harassment-rang ka·dongjem? Obarangko anga darangko matnangna sikja. Da·alo anga namgipa gisikko ra·eming re·baenga, tom·tomani baksa re·baenga, anga darangkoba ka·onange re·bajaenga. Indiba Garo Hills-na dingtanganiko nanga, an·ching Meghalaya a·dokna dingtanganiko nanga. Ia dingtanganiko ra·bana gita da·alo an·tangko kangkare kae anga da·alni salo jatna a·songna ku·rachakna sika. Sir, na·a ia election-na contest ka·genma? Awe, anga contest ka·gen. Anga contest ka·gen. Anga South Tura-o, angni party-ni dongipa seat-on anga contest ka·gen. Haida anga Chief Minister ming susana nangnaba donga. Aro ia angni party-ni dilgiparangni tik ka·gimin ong·a. Uni gimin anga contest ka·chong·motgen. Ri-Bhoi a·jani Byrnihat police-rang sakgni manderangko sonani biscuit jean crore 1-ni gita ong·a, uako niamni kosako badingani gimin rim·aha. Koborko man·ani gitade police-rang koborko man·e uamangko Byrnihat-niko pring 10 bajio rim·na tarisoaha. Uamang Scorpio gari ge·sa AS01 EJ 6407-ko man·aha aro sonani biscuit ge·20 jean crore 1-ni gita ong·a, uako man·aha. Police-rang gariko salgipako aro saksa uano gadogipakoba rim·aha. Rim·a man·gipaoni saksa Abdullah Hussain aro Shanbolang Khayo ong·a, aro uamang Ladrymbai, Jaintia Hills-oni ong·a. Ia sonani biscuit-ko Ladrymbai-oni Assam-ona badingsrukengachim, iani kosako case-ko segataha, aro police-rang sing·sandianiko dakenga. Budbar salo North East Olympic Games 2022-ni bon·kamgipa salko Meghalaya a·dokni Shillong songjinmao ong·atangaha. Ia kal·susaanio medal bang·bate chee skanggipa position-ko Manipur a·dok man·aha. Uamang 2018-ni NEO Games-oba skanggipa ong·aha aro ia gnigipa NEO Games-oba skanggipani biapko ra·taiaha. Manipur a·dok ge·88 gold, ge·75 silver aro ge·77 bronze medal-rangko man·aha. Assam a·dok gnigipa biapko man·skaaha. Uamang ge·79 gold, ge·61 silver aro ge·63 bronze-ko man·aha. Gittamgipa biapo Arunachal Pradesh a·dok man·skaaha. Uamang ge·39 gold, ge·36 silver aro ge·37 bronze medal-ko man·aha. Ia game-ko sokchaksogipa Meghalaya a·dok brigipa biapko man·skaaha. Skanggipa NEO Games-o Meghalaya a·dok dokgipa biapkosa man·achim aro gold medal ge·gittam mangmangsan man·aiachim. Indiba ia chang Meghalaya a·dokni kal·susagiparang name kal·aha aro ge·36 gold, ge·35 silver aro ge·78 bronze-ko man·e brigipa biapona ra·doaha. Ia closing ceremony-o bakko ra·giparangoni mongsonggipa sokbagipa aro ia Games-ni chief patron-ara Meghalaya a·dokni Skotong Minister Conrad K Sangma ong·a. Unbaksa bang·bea minister-rang, official-rang, Meghalaya Police-ni Director General aro North East Olympic Association-ni member-rangba bakko ra·angaha. Skotong Minister trophy-rangko sualangaha. NEO-ni flag-ko Nagaland-ni Chef de Mission Neiyali Angami-na re·baenggipa NEO Games-ko sokchakna on·angaha. Skotong minister aganko patianiko on·mitingo an·tangni kusi ong·aniko parakatangaha. Ua dingtang dingtang a·dokni team-rang gimikkon kusi ong·bee mitelangaha aro congratulate ka·aha. Closing ceremony-ko nambee ong·atangaha aro namnamgipa dolrang gitrangko ring·e an·sengataha. Bon·kamao bomarangko ga·sue so·aha aro uni concert-koba ong·atangaha. Of the second Northeast Olympics 2022. From the arrangements that have been made by the different officials and the different departments and the different teams that have made this games possible, I would also like to congratulate the athletes and the sportsperson. We have seen that this Northeast Olympics has not only raised the bar in terms of the kind of infrastructure, the kind of arrangements, and the kind of organization that has gone into the organizing of these games. But we have also seen that the athletes and sportsperson of the Northeast have performed exceptionally well. So many states have done so well in these games. Ian da·alna kobor ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Center, ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ. Naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. Most people in Madagascar live in undeveloped slums. In the capital, many families have no electricity, sanitation, or running water. More than half the population of Madagascar, one of the poorest countries in the world, lives below the poverty line, and many young people try to survive on the streets with odd jobs, exposed to every danger. For these reasons, the service provided by the Salesians at the Notre Dame de Clairvaux Center is providential. Indeed, the case of young Carlos is another paradigmatic example of the suffering of young people and also of the hope and successes operated by the Salesians. The Notre Dame de Clairvaux Center, located near the international airport of Madagascar's capital, Antananarivo, is a work directed by the Sons of Don Bosco that houses more than 100 adolescents and young people between the ages of 12 and 22. The Salesian facility is a home for orphan, at-risk or street children who are offered comprehensive support, medical care, food, clothing, shelter and education. The Salesians' main goal is to offer a chance for a future to each of these minors and young people. To this end, they have a structured and robust schedule of activities and programs for technical and vocational training, automotive mechanics, welding, agriculture, animal husbandry, carpentry, and masonry that respond to the skills of the youth and the needs of Malagasy society. While the war in Ukraine has now been going on for almost 9 months, and the cold weather and lack of electricity further threatened the lives of Ukrainian citizens, international Salesian support, carried out with foresight and thanks to the solidarity of so many benefactors, manages to transmit some energy to the population most in need. Since Russia launched a series of attacks on Ukraine's infrastructure, saving electricity has been a part of daily life for thousands of people. Power outages are increasingly common both in public and private lighting. Power outages caused by bombing and technical blockages to try to save as much power as possible so as not to overload the grid. The government has asked citizens to use it sparingly, being careful about the consumption of washing machines and electric stoves, especially during peak times in the morning and evening. According to Ukrainian grid operator Ukrenergo, about 1,000 specialists work around the clock in most difficult conditions and often risk their lives to restore power within hours of the bombing. We can maintain this pace thanks to previously built stocks of necessary equipment. In addition, we receive support from European network operators who are helping us with consumables and equipment to repair and restore our infrastructure facilities, says Volodymyr Kudrytskyi, head of Ukrenergo, in the Australian daily Der Standard. With an educational and charismatic identity-based approach, Salesians have decided to commit themselves to helping educators, families, the media, and young people themselves recognize and defuse hate speech, discriminatory and violent messages circulating on social networks and beyond. According to the United Nations reports, a disturbing wave of xenophobia, racism, and intolerance is emerging around the world, with a worrying rise in anti-Semitism, hatred of Muslims, and persecution of Christians. There is also a simultaneous increase in bullying, cyberbullying and other discriminatory behavior, also fueled by the spread of social networks and the possibility of anonymity. In this regard, Pope Francis pointed out that social aggression finds in mobile devices and computers an unparalleled space for expansion. So-called hate speech poses a threat to social stability and peace. And precisely in response to this, to help provide a tool for reflection, especially for young people, on the issue of hate speech and related human rights violations, the Salesians through Don Bosco International, DBI, the body that represents the Salesian congregation to the institutions of the European Union, launched the No to Hate Speech campaign. In 2022, the Youth Missionary Volunteer Service Project of the Salesian Family, VJMFS in Spanish, turned 50, and the Salesian Province Sacred Heart of Jesus of Ecuador celebrated this anniversary Saturday, 12th November, with the Eucharist at the Shrine of Mary Help of Christians, El Girón, in the city of Quito. Volunteers, former volunteers, Volunteers Forever, VPS, and groups of the Salesian Family gathered to thank God for the path of service they have followed. Father Francisco Sanchez, ECU Provincial, presided over the Mass and in his homily told the young people present that volunteering is just a stepping stone in the proposal that God has for their life. He wants much more. He wants you active in society. He wants you to build it, to guide it. He wants you in the church, in the Salesian family, sharing Don Bosco's charism and mission. He wants you, as Don Bosco said, happy in time and eternity. At the end of the Eucharist, a cultural event was organized in the gymnasium of the Salesian Polytechnic University, where the official anthem of the VJMFS was sung and various artistic performances were staged by the young people themselves. Furthermore, a commemorative gift was given to the Salesians, to the Daughters of Mary Help of Christians, to the Daughters of the Sacred Heart of Jesus and Mary, and to the laity who were part of the animation teams of the VJMFS project. On the eve of the first celebration of Mr. Artemide Zatti as the new canonized saint last November 12, the Salesians of Samoa praised God with the priestly ordination of Father Antonio Lilia in their parish church of Falealupo on the island of Savai'i in Samoa. Antonio was ordained a priest by the laying on of hands and consecratory prayer of Monsignor Alapati Lui Mataeliga, Archbishop of Samoa-Apia. The day following his ordination, Don Antonio celebrated the Mass of Thanksgiving jointly with the feast of Saint Artemide Zatti in his local parish church in the presence of many families, friends and religious. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh, sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long. Sam pisa u Myntri Rangbah ha ki trai khyndew kiba pynneh ïa ki dieng ki siej. Hato ïakhun North East Olympic Games ki kyrtong Conrad, Banteidor bad Prestone. Khot ka Nongpoh Sports and Cultural Association ïa ki samla Ri Bhoi sha ka Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Bad la ai bor tang shipor ïa ki nongkitkam ka Achik Holistic Awakening Movement, Adokgre. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la sam pisa lyngba ki cheque Payment of Ecosystem Services, PES, sha ki trai khyndew kiba la mynjur ban pynneh ïa ki dieng ki siej ha ki jaka jong ki na ka bynta 5 snem nangne shakhmat. Ki longïing kiba don khyndew 5 hektar shaneng ki lah ban tyrwa ba ki kloi ban ïasoi bad teh soskular na ka bynta 5 snem ba kin ym pom ïa ki dieng ha ki jaka jong ki. Na ka liang ka sorkar kan siew 15000 tyngka shi hektar man ka snem kum ka jingpynshlur ïa kane ka jingtyngkai jong ki ïa ki dieng ki siej kiba ïeng ha ki jaka jong ki. La mana ruh ïa ki trai khyndew ban pynngat dieng ha kine ki 5 snem ba la ïateh soskular. Ka sorkar ka la mang 50 klur tyngka ha kane ka snem na ka bynta kane ka jingthmu. U Myntri Rangbah u la sam ïa ki cheque sha ki longïing ha ka 17 tarik Naiwieng ha District Auditorium Tura, ha kaba la don lang ki nongsynshar ka district, CEM ka GHADC Albinish R Marak, ki ophisar na ka Forest Department, Tura Municipal Board bad ki Nokma na ki elaka kiba na ka West Garo Hills District. Anga changsatai na·simang sakantikon ia program-ona re·baanina anga gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikon anga mitela. Aro ia program-ni gamchataniko na·simang sakantian u·ina nanga. Maina jeko anga da·sio a·bachengo na·simangna aganengachim. Ia program-o pangchake an·chingni Garo Hills-ni aro Meghalaya State-ni dingtang dingtang bakrango donggipa Community Reserve Forest-rangko nirokna, iarangko name rakkina aro iarangna simsakna da·o ia dal·begipa program-ko Meghalaya government a·bachengataha. Unigimin iako successful an·ching ong·atna nanggen. Maina ian an·chingni environmental issues-rangko kragitan handle ka·na ia program namen gamchata. Unigimin environmentally an·chingni global warming issues-rangko aro dingtang dingtang environment issues-rangko komiatna ba uani impact-rangko komiatna ia Green Scheme ba Green Meghalaya Program namen gamchatbegipa program ge·sa ong·gen. Ka long kaei kaei kaba i thamula haduh katta katta ba ka sorkar Meghalaya bad ka Meghalaya State Olympic Association ki la pyndonkam ïa ka jingwan jong ka North East Olympic Games, NEOG, ban pyni paidbah da kaba tah ban ha ki surok, ki lad, ki dong bad ki kyndong kynshrot ka sor Shillong ïa ki dur ki dar, tang ïa ki lai ngut ki nongïakhun bad nongai ring kiba kynthup ïa u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ki kam pynroi Sports u Bah Banteidor Lyngdoh bad u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong. Shano jah ki dur ki dar jong ki nongïalehkai ka jylla? Balei ym pyni pyrthei ïa ki dur ki dar jong ki ha kum kane ka juk pahuh? Don ka jaka ïa kiei kiei baroh. Ka Nongpoh Sports and Cultural Association, NSCA, mynta ka sngi ka 17 tarik Naiwieng ka la pynbna ba kan pynlong ïa ka lympung ïalehkai basketball ba la tip kum ka Nongpoh Sports and Cultural Association Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Ki nongpynïaid ki la pynbna ba tang ki team kiba na Ri Bhoi District yn shah bad ailad ban ïakhun ha kane ka lympung. Yn ai buskit pisa ïa ki nongjop. Kane ka lympung kan sdang naduh ka 10 tarik Nohprah haduh ka 20 tarik Nohprah 2022 ha madan basketball Sajer bad ha Saint Paul's Basketball Court. Ki nongpynïaid ka Nongpoh Sports and Cultural Association ki la pynbna ba ïa ki form lah ban ïoh na office u Rangbah Shnong ka Nongpoh proper. Ka tarik ba khatduh ban pynpoi ïa ki form kan long ha lane shuwa ka 5 tarik u Nohprah 2022. Nga kyrpad ïa baroh ki team bad ki club ba kin sngewbha ban shim bynta khnang ba ngin da ïoh ban jied ïa ki khynnah kiban mihkhmat na ka bynta kane ka Nongpoh ha kano kano ki bynta jong ki district, khamtam lei ha Shillong ne ha kiwei kiwei ki bynta. Ba kane ka basketball hapoh kine ki sngi ka la ai jingmyntoi shibun bha ïa ki khynnah. Te ngan ym kren bun bad baroh ki rules bad ki regulation hangne ngin sa ai ynda ngi la dep ïoh ïa baroh ki list jong ki player kiban wan shim bynta. U President ka Achik Holistic Awakening Movement u George P Momin u la pynskhem ïa kine ki nongkitkam jong ka thaiñ Adokgre na ka bynta hynriew bnai kiba kynthup ïa u Marchbon R Marak, President, Tengkam R Sangma, Vice President, Hemant A Sangma, General Secretary, Bedinova R Marak, Assistant General Secretary, bad 52 ngut ki Executive Member. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. There's a powerful feeling, the weight is in the air. Maybe I can't, I'm speaking to myself. Maybe I won't, I'm just tired of it all. I'm getting rich, just a wild old fool. In the inner voice between me, can be blinded, that's what you see. Getting the game, flipping today, but it's dead, but it's insane. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o rimchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang, Tura MDC Bernard Marakko jeloni wataha, Byrnihat Police honani biskitko man·a, North East Olympic Games 2022-ko matchotata. Chu·gimikgipa koborrang, Budbaro Tura MDC aro BJP-ni dilgipa Bernard Marakko jeloni wataha, BJP-ni me·chikma dolrang name katchae rimchaksoaniko dakangaha. Bernard Marakni kobor ra·timgiparangna an·tangni kusi ong·aniko aganangaha, aro kakket pangnan chea ine agandapangaha. Ua Isolko uani bi·chakaniko knachakanina mitele agananga, aro uana chakgiparang Prime Minister Narendra Modi, Rajnath Singh, Ernest Mawrie, Chuba Ao, Sanbor Shullai aro a·dokni gipin BJP dilgiparangkoba mitelangaha. Bernard Marak re·baenggipa 2023 election-o South Turana contest ka·anggen ine parakatangaha. MDC Bernard Marak Sombar salo Meghalaya High Court-oni bail ka·ako man·a. Bernard Marakni kosako farmhouse aro bi·sarangko namgija kam ka·dila ine tol·e potragipani gimin, maming sakki dongjani gimino Bernard Marakko Single Bench of Justice W Diengdoh uako wataha. Cha sakantin bi·engachim, maina je obosta ong·aha, ia ong·na nangjachim. Indiba je ong·aha, iko Nokgipaoniko ra·chaka. Dege ia angni custody donga gimik Nokgipao bi·aha, mongsongbate A·chik a·songni dingtanganina aro A·chik a·songni tangdoanina, ina bi·aha. Aro da·al an·ching nikna man·enga, kakket pangnan chetelaia. Uni dingtangmancha da·alni salo anga Nokgipa Isolko mitelan baksana, aro pilak chingni party-ni dilgiparang, chingni party-o kam ka·enggipa manderang, aro angna chotchanggija bi·chakgipa sakantiko da·alo mitelna gita ska. Maina ia da·al jakgitel ong·ani ming 28 case-ko angni kosako uamang list-ko mesokaha. Indiba da·alo sakantini chotchanggija bi·anichi da·alo angko release ka·na gita man·aha. Uni gimin Isolko mitelan baksana ia dilgipa sakantiko aro angni supporter sakantiko, party-ni dilgipa aro chotchanggija angna bi·chakgipa sakantiko mitelna gita kusi ong·a. Sir, nangkore iara politically kal·ama ma case ong·na nangin ong·achim? Iako da·o mikkangchi ma·siangaigen, maina judicial system-o chinga raken bebe ra·a, an·chingni court, an·chingni judge-rang ia gimikkon da·o mai kakket, mai kakket ong·ja uko a·gilsakna somoini kri parakangaigen. Uni gimin da·alo ia situation ba ia obostani, ia obostao angko ga·akatanide a·gilsak gimikan ma·sia, uko anga talatna nangjawa. Political ong·ama ong·ja, na·simang sakantian ma·sia. Uni gimin anga iko darangkoba jaksi ote mesokna sikja. Indiba Nokgipa Isol an·ching baksa dongaha, Nokgipa Isol ang baksa pangnan dongaha, angko bilake rakkiaha, sal 33 angko police custody dongenchimoba, angko saksan chipchange dongenchimoba, bi·anichi ia dakgrikaniko ba ia obostako chena gita man·aha, iakosan anga aganna skaia. Acha, sir, nangkore jail-o dongmitingko maming harassment-rang ka·a dongjama? Obarangko anga darangko matnangna sikja. Da·alo anga namgipa gisikko ra·eming re·baenga, tomtomani baksa re·baenga, anga darangkoba ka·onange re·bajaenga. Indiba Garo Hills-na dingtanganiko nanga, an·ching Meghalaya a·dokna dingtanganiko nanga. Ia dingtanganiko ra·bana gita da·alo an·tangko kangkari kae anga da·alni salo jatna a·songna anga ku·rachakna ska. Sir, na·a ia election-o contest ka·genma? Awe, anga contest ka·gen. Anga contest ka·gen. Anga South Turao, angni party-ni donggipa seat-on anga contest ka·gen. Haida anga Chief Minister-ming susana nangnaba donga. Aro ia angni party-ni dilgiparangni tik ka·gimin ong·a. Uni gimin anga contest ka·chong·motgen. Ri-Bhoi a·jani Byrnihat police-rang sakgni manderangko sonani biskit jean crore 1-ni gita ong·a, uako niamni kosako badingani gimin rim·aha. Koborko man·ani gitade police-rang koborko man·e uamangko Byrnihatniko pring 10 bajio rim·na tarisoaha. Uamang Scorpio gari ge·sa AS01 EJ 6407-ko man·aha aro sonani biskit ge 20 jean crore 1-ni gita ong·a, uako man·aha. Police-rang gariko salgipako aro saksa uano gadogipakoba rim·a. Rim·a man·gipaoni saksa Abdullah Hussain aro Shanbolang Khayo ong·a, aro uamang Ladrymbai Jaintia Hills-oni ong·a. Ia sonani biskitko Ladrymbai-oni Assam-ona badingsrukengachim. Iani kosako case-ko segataha, aro police-rang sing·sandianiko dakenga. Budbar salo North East Olympic Games 2022-ni bon·kamgipa salko Meghalaya a·dokni Shillong songjinmao ong·atangaha. Ia kal·susaanio medal bang·bate chee skanggipa position-ko Manipur a·dok man·aha. Uamang 2018-ni NEO Games-oba skanggipa ong·aha aro ia gnigipa NEO Games-oba skanggipani biapko ra·taiaha. Manipur a·dok ge 88 gold, ge 75 silver aro ge 77 bronze medal-rangko man·aha. Assam a·dok gnigipa biapko man·skaaha. Uamang ge 79 gold, ge 61 silver aro ge 63 bronze-ko man·aha. Gittamgipa biapo Arunachal Pradesh a·dok man·skaha. Uamang ge·39 gold, ge·36 silver aro ge·37 bronze medal-ko man·aha. Ia game-ko sokchaksogipa Meghalaya a·dok brigipa biapko man·skaha. Skanggipa NEO Games-o Meghalaya a·dok dokgipa biapkosa man·achim aro gold medal ge·gittam mangmangsan man·aiachim. Indiba, ia chang Meghalaya a·dokni kal·susagiparang name kal·aha aro ge·36 gold, ge·35 silver aro ge·78 bronze-ko man·e brigipa biapona ra·doaha. Ia closing ceremony-o bakko ra·giparangoni mongsonggipa sokbagipa aro ia games-ni chief patron-ara Meghalaya a·dokni skotong minister Conrad K Sangma ong·a. Unbaksa bang·bea minister-rang, official-rang, Meghalaya Police-ni Director General aro North East Olympic Association-ni member-rangba bakko ra·angaha. Skotong minister trophy-rangko sualangaha. NEO-ni flag-ko Nagaland-ni Chef de Mission Neyali Angami-na ra·baenggipa NEO Games-ko sokachakna on·angaha. Skotong minister agan ku·patianiko on·mitingo an·tangni kusi ong·aniko parakatangaha. Ua dingtang dingtang a·dokni team-rang gimikkon kusi ong·bee mitelangaha aro congratulate ka·aha. Closing ceremony-ko nambee ong·atangaha aro namnamgipa dolrang gitrangko ring·e an·sengataha. Bon·kamao bomarangko ga·sue so·aha aro uni concert-koba ong·atangaha. of the second Northeast Olympics 2022. From the arrangements that have been made by the different officials and the different departments and the different teams that have made this games possible, I would also like to congratulate the athletes and the sports person. We have seen that this Northeast Olympics has not only raised the bar in terms of the kind of infrastructure, the kind of arrangements, and the kind of organization that has gone into the organizing of these games, but we have also seen that the athletes and sports person of the Northeast have performed exceptionally well. So many states have done so well in these games. Ian da·alna kobor ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer, bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Carmelim bringing to you the Salesian news across the globe. Most people in Madagascar live in undeveloped slums. In the capital, many families have no electricity, sanitation or running water. More than half the population of Madagascar, one of the poorest countries in the world, lives below the poverty line, and many young people try to survive on the streets with odd jobs, exposed to every danger. For these reasons, the service provided by the Salesians at the Notre Dame de Clairvaux Center is providential. Indeed, the case of young Carlos is another paradigmatic example of the suffering of young people and also of the hope and successes operated by the Salesians. The Notre Dame de Clairvaux Center, located near the international airport of Madagascar's capital, Antananarivo, is a work directed by the Sons of Don Bosco that houses more than 100 adolescents and young people between the ages of 12 and 22. The Salesian facility is a home for orphan, at-risk or street children who are offered comprehensive support, medical care, food, clothing, shelter and education. The Salesians' main goal is to offer a chance for a future to each of these minors and young people. To this end, they have a structured and robust schedule of activities and programs for technical and vocational training, automotive mechanics, welding, agriculture, animal husbandry, carpentry and masonry that respond to the skills of the youth and the needs of Malagasy society. While the war in Ukraine has now been going on for almost nine months, and the cold weather and lack of electricity further threatened the lives of Ukrainian citizens, international Salesian support, carried out with foresight and thanks to the solidarity of so many benefactors, manages to transmit some energy to the population most in need. Since Russia launched a series of attacks on Ukraine's infrastructure, saving electricity has been a part of daily life for thousands of people. Power outages are increasingly common both in public and private lighting. Power outages caused by bombing and technical blockages to try to save as much power as possible so as not to overload the grid. The government has asked citizens to use it sparingly, being careful about the consumption of washing machines and electric stoves, especially during peak times in the morning and evening. According to Ukrainian grid operator Ukrenergo, about 1,000 specialists work around the clock in most difficult conditions and often risk their lives to restore power within hours of the bombing. We can maintain this pace thanks to previously built stocks of necessary equipment. In addition, we receive support from European network operators who are helping us with consumables and equipment to repair and restore our infrastructure facilities, says Volodymyr Kudrytskyi, head of Ukrenergo, in the Australian daily Der Standard. With an educational and charismatic identity-based approach, Salesians have decided to commit themselves to helping educators, families, the media and young people themselves recognize and defuse hate speech, discriminatory and violent messages circulating on social networks and beyond. According to the United Nations reports, a disturbing wave of xenophobia, racism and intolerance is emerging around the world, with a worrying rise in anti-Semitism, hatred of Muslims and persecution of Christians. There is also a simultaneous increase in bullying, cyberbullying and other discriminatory behavior, also fueled by the spread of social networks and the possibility of anonymity. In this regard, Pope Francis pointed out that social aggression finds in mobile devices and computers an unparalleled space for expansion. So-called hate speech poses a threat to social stability and peace. And precisely in response to this, to help provide a tool for reflection, especially for young people, on the issue of hate speech and related human rights violations, the Salesians through Don Bosco International, DBI, the body that represents the Salesian congregation to the institutions of the European Union, launched the No to Hate Speech campaign. In 2022, the Youth Missionary Volunteer Service Project of the Salesian Family, VJMFS in Spanish, turned 50, and the Salesian Province Sacred Heart of Jesus of Ecuador celebrated this anniversary Saturday, 12th November, with the Eucharist at the Shrine of Mary Help of Christians, El Girón, in the city of Quito. Volunteers, former volunteers, Volunteers Forever, VPS, and groups of the Salesian family gathered to thank God for the path of service they have followed. Father Francisco Sánchez, ECU Provincial, presided over the Mass and in his homily told the young people present that volunteering is just a step, a stepping stone in the proposal that God has for their life. He wants much more. He wants you active in society. He wants you to build it, to guide it. He wants you in the church, in the Salesian family, sharing Don Bosco's charism and mission. He wants you, as Don Bosco said, happy in time and eternity. At the end of the Eucharist, a cultural event was organized in the gymnasium of the Salesian Polytechnic University, where the official anthem of the VJMFS was sung and various artistic performances were staged by the young people themselves. Furthermore, a commemorative gift was given to the Salesians, to the Daughters of Mary Help of Christians, to the Daughters of the Sacred Heart of Jesus and Mary, and to the laity who were part of the animation teams of the VJMFS project. On the eve of the first celebration of Mr. Artemide Zatti as the new canonized saint last November 12, the Salesians of Samoa praised God with the priestly ordination of Father Antonio Lilia in their parish church of Falealupo on the island of Savai'i in Samoa. Antonio was ordained a priest by the laying on of hands and consecratory prayer of Monsignor Alapati Lui Mataeliga, Archbishop of Samoa-Apia. The day following his ordination, Don Antonio celebrated the Mass of Thanksgiving jointly with the feast of Saint Artemide Zatti in his local parish church in the presence of many families, friends and religious. So viewers, with that we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh, sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long. Sam pisa u Myntri Rangbah ha ki trai khyndew kiba pynneh ïa ki dieng ki siej. Hato ïakhun North East Olympic Games ki kyrtong Conrad, Banteidor bad Prestone. Khot ka Nongpoh Sports and Cultural Association ïa ki samla Ri Bhoi sha ka Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Bad la ai bor tang shipor ïa ki nongkitkam ka A·chik Holistic Awakening Movement, Adokgre. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la sam pisa lyngba ki cheque Payment of Ecosystem Services, PES, sha ki trai khyndew kiba la mynjur ban pynneh ïa ki dieng ki siej ha ki jaka jong ki na ka bynta 5 snem nangne shakhmat. Ki longïing kiba don khyndew 5 hectare shaneng ki lah ban tyrwa ba ki kloi ban ïasoi bad teh soskular na ka bynta 5 snem ba kin ym pom ïa ki dieng ha ki jaka jong ki. Na ka liang ka sorkar kan siew 15,000 tyngka shi hectare man ka snem kum ka jingpynshlur ïa kane ka jingtyngkai jong ki ïa ki dieng ki siej kiba ïeng ha ki jaka jong ki. La mana ruh ïa ki trai khyndew ban pynngat dieng ha kine ki 5 snem ba la ïateh soskular. Ka sorkar ka la mang 50 klur tyngka ha kane ka snem na ka bynta kane ka jingthmu. U Myntri Rangbah u la sam ïa ki cheque sha ki longïing ha ka 17 tarik Naiwieng ha District Auditorium Tura, ha kaba la don lang ki nongsynshar ka district, CEM ka GHADC Albinush R Marak, ki ophisar na ka Forest Department, Tura Municipal Board bad ki nokma na ki elaka kiba na ka West Garo Hills District. Anga changsatai na·simang sakantikon ia program-ona re·baanina anga gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikon anga mitela. Aro ia program-ni gamchataniko na·simang sakantian uina nanga. Maina jeko anga da·sio a·bachengo na·simangna aganengachim. Ia program-o pangchake an·chingni Garo Hills-ni aro Meghalaya State-ni dingtang dingtang bakrango donggipa Community Reserve Forest-rangko nirokna, iarangko name rakkina aro iarangna simsakna da·alo ia dal·begipa program-ko Meghalaya government a·bachengataha. Unigimin iako successful an·ching ong·atna nanggen. Maina ian an·chingni environmental issues-rangko kragitan handle ka·na ia program namen gamchata. Unigimin environmentally an·chingni global warming issues-rangko aro dingtang dingtang environment issues-rangko komiatna ba uani impact-rangko komiatna ia Green Scheme ba Green Meghalaya Program namen gamchatbegipa program ge·sa ong·gen. Ka long kaei kaei kaba ithamula haduh katta katta ba ka sorkar Meghalaya bad ka Meghalaya State Olympic Association ki la pyndonkam ïa ka jingwan jong ka North East Olympic Games, NEOG, ban pyni paidbah da kaba tah ban ha ki surok, ki lad, ki dong bad ki kyndong kynshrot ka sor Shillong ïa ki dur ki dar, tang ïa ki lai ngut ki nongïakhun bad nongai ring kiba kynthup ïa u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ki kam pynroi Sports u Bah Banteidor Lyngdoh bad u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong. Shano jah ki dur ki dar jong ki nongïalehkai ka jylla? Balei ym pyni pyrthei ïa ki dur ki dar jong ki ha kum kane ka juk pahuh? Don ka jaka ïa kiei kiei baroh. Ka Nongpoh Sports and Cultural Association, NSCA, mynta ka sngi ka 17 tarik Naiwieng ka la pynbna ba kan pynlong ïa ka lympung ïalehkai basketball ba la tip kum ka Nongpoh Sports and Cultural Association Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Ki nongpynïaid ki la pynbna ba tang ki team kiba na Ri Bhoi District yn shah bad ai lad ban ïakhun ha kane ka lympung. Yn ai buskit pisa ïa ki nongjop. Kane ka lympung kan sdang naduh ka 10 tarik Nohprah haduh ka 20 tarik Nohprah 2022, ha madan basketball Sajer bad ha Saint Paul's Basketball Court. Ki nongpynïaid ka Nongpoh Sports and Cultural Association ki la pynbna ba ïa ki form lah ban ïoh na office u Rangbah Shnong ka Nongpoh Proper. Ka tarik ba khatduh ban pynpoi ïa ki form kan long ha lane shuwa ka 5 tarik u Nohprah 2022. Nga kyrpad ïa baroh ki team bad ki club ba kin sngewbha ban shim bynta khnang ba ngin da ïoh ban jied ïa ki khynnah kiban mih khmat na ka bynta kane ka Nongpoh, ha kano kano ki bynta jong ki district, khamtam lei ha Shillong ne ha kiwei kiwei ki bynta ba kane ka basketball hapoh kine ki sngi ka la ai jingmyntoi shibun bha ïa ki khynnah. Te ngan ym kren bun bad baroh ki rules bad ki regulation hangne ngin sa ai ynda ngi la dep ïoh ïa baroh ki list jong ki player kiban wan shim bynta. U President ka Achik Holistic Awakening Movement u George P Momin u la pynskhem ïa kine ki nongkitkam jong ka thaiñ Adokgre na ka bynta 6 bnai kiba kynthup ïa u Marchbon R Marak, President, Tengkam R Sangma, Vice President, Hemant A Sangma, General Secretary, Bedinova R Marak, Assistant General Secretary, bad 52 ngut ki Executive Member. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. There's a powerful feeling, the weight is in the air. Maybe I'm a kid, I'm speaking to myself. Maybe I'm bored, I'm just tired of it all. I'm getting rich, or it's just a wild old fall. In the end, the boys, what you need can be right there. That's what you see. The eight states of the Northeast, Arunachal, Assam, Manipur, Meghalaya. Salam. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisuenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o rimchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang: Tura MDC Bernard Marakko jeloni wataha, Byrnihat Police sonani biscuit-ko man·a, North East Olympic Games 2022-ko matchotata. Chu·gimikgipa koborrang. Budbaro Tura MDC aro BJP-ni dilgipa Bernard Marakko jeloni wataha. BJP-ni me·chikma dolrang namen katchae rimchaksoaniko dakangaha. Bernard Marak kobor ra·timgiparangna an·tangni kusi ong·aniko agananga aro kakket pangnan chea ine agandapangaha. Ua Isolko uni bi·chakaniko knachakanina mitele agananga aro una chakgiparang Prime Minister Narendra Modi, Rajnath Singh, Ernest Mawrie, Chuba Ao, Sanbor Shullai aro a·dokni gipin BJP dilgiparangkoba mitelangaha. Bernard Marak re·baenggipa 2023 election-o South Turana contest ka·anggen ine parakatangaha. MDC Bernard Marak Sombar salo Meghalaya High Court-oni bail ka·ako man·a. Bernard Marakni kosako farmhouse aro bi·sarangko namgija kam ka·dila ine tol·e potragipani gimin, mamung sakki dongjani gimino Bernard Marakko Single Bench of Justice W Diengdoh uako wataha. Sakantin bi·engachim, maina je obosta ong·aha, ia ong·na nangjachim. Indiba je ong·aha, iko Nokgipaoniko ra·chaka. Dege ia angni custody donga gimik Nokgipao bi·aha, mongsongbate A·chik a·songni dingtanganina, aro A·chik a·songni tangdoanina, ina bi·aha. Aro da·al an·ching nikna man·enga, kakket pangnan chetelaia. Uni dingtangmancha da·alni salo anga Nokgipa Isolko mitelan baksana, aro pilak chini party-ni dilgiparang, chini party-o kam ka·enggipa manderang, aro angna chotchanggija bi·chakgipa sakantiko da·alo mitelna gita sika. Maina ia da·al jakgitel ong·ani, ming 28 case-ko angni kosako uamang list-ko mesokaha. Indiba da·alo sakantini chotchanggija bi·anichi da·alo angko release ka·na gita man·aha. Uni gimin Isolko mitelan baksana ia dilgipa sakantiko aro angni supporter sakantiko, party-ni dilgipa aro chotchanggija angna bi·chakgipa sakantiko mitelna gita kusi ong·a. Sir, nang·kore iara politically kal·ama ma case ong·na nangin ong·achim? Iako da·o mikkangchi ma·siangaigen, maina judicial system-o chinga raken bebe ra·a. An·chingni court, an·chingni judge-rang ia gimikkon da·o mai kakket, mai kakket ong·jako a·gilsakna somoini kri parakangaigen. Uni gimin da·alo ia situation ba ia obostao angko a·gatanide a·gilsak gimikan ma·sia, uko anga talatna nangjawa. Political ong·ama ong·ja, na·simang sakantian ma·sia. Uni gimin anga iko darangkoba jaksi ote mesokna sikja. Indiba Nokgipa Isol an·ching baksa dongaha, Nokgipa Isol ang baksa pangnan dongaha, angko bilake rakkiaha, sal 33 angko police custody donengchimoba, angko saksan chipchange donengchimoba, bi·anichi ia dakgrikaniko ba ia obostako chena gita man·aha, iakosan agana sikaia. Acha, sir, nang·kore jelo dongmitingo mamung harassment-rang ka·a dongachim? Oba rangko anga darangko matnangna sikja. Da·alo anga namgipa gisikko ra·eming re·baenga, tom·tomani baksa re·baenga, anga darangkoba ka·o nange re·bajaenga. Indiba Garo Hills-na dingtanganiko nanga, an·ching Meghalaya a·dokna dingtanganiko nanga. Ia dingtanganiko ra·bana gita da·alo an·tangko kangkare kae anga da·alni salo jatna a·songna ku·rachakna sika. Sir, na·a ia election-na contest ka·genma? Oe, anga contest ka·gen. Anga contest ka·gen. Anga South Turao, angni party-ni dongipa seat-on anga contest ka·gen. Haida anga Chief Minister ming susana nangnaba donga. Aro ia angni party-ni dilgiparangni tik ka·gimin ong·a. Uni gimin anga contest ka·chongmotgen. Ri-Bhoi a·jani Byrnihat police-rang sakgni manderangko sonani biscuit jean crore 1-ni gita ong·a, uako niamni kosako badingani gimin rim·aha. Koborko man·ani gitade police-rang koborko man·e uamangko Byrnihat-niko pring 10 bajio rim·na tarisoaha. Uamang Scorpio gari ge·sa AS01 EJ 6407-ko man·aha aro sonani biscuit ge 20 jean crore 1-ni gita ong·a, uako man·aha. Police-rang gariko salgipako aro saksa uano gadogipakoba rim·aha. Rim·a man·gipaoni saksa Abdullah Hussain aro Shanbolang Khayong ong·a, aro uamang Ladrymbai Jaintia Hills-oni ong·a. Ia sonani biscuit-ko Ladrymbai-oni Assam-ona badingsrukengachim. Iani kosako case-ko segataha aro police-rang sing·sandianiko dakenga. Budbar salo North East Olympic Games 2022-ni bon·kamgipa salko Meghalaya a·dokni Shillong songjinmao ong·atangaha. Ia kal·susaanio medal bang·bate chee skanggipa position-ko Manipur a·dok man·aha. Uamang 2018-ni NEO Games-oba skanggipa ong·aha aro ia gnigipa NEO Games-oba skanggipani biapko ra·taiaha. Manipur a·dok ge 88 gold, ge 75 silver aro ge 77 bronze medal-rangko man·aha. Assam a·dok gnigipa biapko man·skaha. Uamang ge 79 gold, ge 61 silver aro ge 63 bronze-ko man·aha. Gittamgipa biapko Arunachal Pradesh a·dok man·skaha. Uamang ge 39 gold, ge 36 silver aro ge 37 bronze medal-ko man·aha. Ia game-ko sokchaksogipa Meghalaya a·dok brigipa biapko man·skaha. Skanggipa NEO Games-o Meghalaya a·dok dokgipa biapkosa man·achim aro gold medal ge·gittam mangmangsan man·aiachim. Indiba, ia chang Meghalaya a·dokni kal·susagiparang name kal·aha aro ge 36 gold, ge 35 silver aro ge 78 bronze-ko man·e brigipa biapona ra·doaha. Ia closing ceremony-o bakko ra·giparangoni mongsonggipa sokbagipa aro ia Games-ni chief patron-ara Meghalaya a·dokni skotong minister Conrad K Sangma ong·a. Unbaksa bang·bea minister-rang, official-rang, Meghalaya Police-ni Director General aro North East Olympic Association-ni member-rangba bakko ra·angaha. Skotong minister trophy-rangko sualangaha. NEO-ni flag-ko Nagaland-ni chef de mission Neiyali Angami-na ra·baenggipa NEO Games-ko sokachakna on·angaha. Skotong minister agan ku·patianiko on·mitingo an·tangni kusi ong·aniko parakatangaha. Ua dingtang dingtang a·dokni team-rang gimikkon kusi ong·bee mitelangaha aro congratulate ka·aha. Closing ceremony-ko nambee ong·atangaha aro namnamgipa dolrang gitrangko ring·e an·sengataha. Bon·kamao bomarangko ga·sue so·aha aro uni concert-koba ong·atangaha. Of the second Northeast Olympics 2022. From the arrangements that have been made by the different officials and the different departments and the different teams that have made this games possible, I would also like to congratulate the athletes and the sports person. We have seen that this Northeast Olympics has not only raised the bar in terms of the kind of infrastructure, the kind of arrangements, and the kind of organization that has gone into the organizing of these games, but we have also seen that the athletes and sports person of the Northeast have performed exceptionally well. So many states have done so well in these games. Ian da·alna kobor ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. Most people in Madagascar live in undeveloped slums. In the capital, many families have no electricity, sanitation or running water. More than half the population of Madagascar, one of the poorest countries in the world, lives below the poverty line, and many young people try to survive on the streets with odd jobs, exposed to every danger. For these reasons, the service provided by the Salesians at the Notre Dame de Clairvaux Center is providential. Indeed, the case of young Carlos is another paradigmatic example of the suffering of young people and also of the hope and successes operated by the Salesians. The Notre Dame de Clairvaux Center, located near the international airport of Madagascar's capital, Antananarivo, is a work directed by the Sons of Don Bosco that houses more than 100 adolescents and young people between the ages of 12 and 22. The Salesian facility is a home for orphan, at-risk or street children who are offered comprehensive support, medical care, food, clothing, shelter and education. The Salesians' main goal is to offer a chance for a future to each of these minors and young people. To this end, they have a structured and robust schedule of activities and programs for technical and vocational training, automotive mechanics, welding, agriculture, animal husbandry, carpentry and masonry that respond to the skills of the youth and the needs of Malagasy society. While the war in Ukraine has now been going on for almost 9 months, and the cold weather and lack of electricity further threatened the lives of Ukrainian citizens, international Salesian support, carried out with foresight and thanks to the solidarity of so many benefactors, manages to transmit some energy to the population most in need. Since Russia launched a series of attacks on Ukraine's infrastructure, saving electricity has been a part of daily life for thousands of people. Power outages are increasingly common both in public and private lighting. Power outages caused by bombing and technical blockages to try to save as much power as possible so as not to overload the grid. The government has asked citizens to use it sparingly, being careful about the consumption of washing machines and electric stoves, especially during peak times in the morning and evening. According to Ukrainian grid operator Ukrenergo, about 1,000 specialists work around the clock in most difficult conditions and often risk their lives to restore power within hours of the bombing. We can maintain this pace thanks to previously built stocks of necessary equipment. In addition, we receive support from European network operators who are helping us with consumables and equipment to repair and restore our infrastructure facilities, says Volodymyr Kudrytskyi, head of Ukrenergo, in the Australian daily Der Standard. With an educational and charismatic identity-based approach, Salesians have decided to commit themselves to helping educators, families, the media and young people themselves recognize and defuse hate speech, discriminatory and violent messages circulating on social networks and beyond. According to the United Nations reports, a disturbing wave of xenophobia, racism and intolerance is emerging around the world, with a worrying rise in anti-Semitism, hatred of Muslims and persecution of Christians. There is also a simultaneous increase in bullying, cyberbullying and other discriminatory behavior, also fueled by the spread of social networks and the possibility of anonymity. In this regard, Pope Francis pointed out that social aggression finds in mobile devices and computers an unparalleled space for expansion. So-called hate speech poses a threat to social stability and peace. And precisely in response to this, to help provide a tool for reflection, especially for young people, on the issue of hate speech and related human rights violations, the Salesians through Don Bosco International, DBI, the body that represents the Salesian congregation to the institutions of the European Union, launched the No to Hate Speech campaign. In 2022, the Youth Missionary Volunteer Service Project of the Salesian Family, VJMFS in Spanish, turned 50, and the Salesian Province Sacred Heart of Jesus of Ecuador celebrated this anniversary Saturday, 12th November, with the Eucharist at the Shrine of Mary Help of Christians, El Girón, in the city of Quito. Volunteers, former volunteers, Volunteers Forever, VPS, and groups of the Salesian Family gathered to thank God for the path of service they have followed. Father Francisco Sánchez, ECU Provincial, presided over the Mass and in his homily told the young people present that volunteering is just a step, a stepping stone in the proposal that God has for their life. He wants much more. He wants you active in society. He wants you to build it, to guide it. He wants you in the Church, in the Salesian Family, sharing Don Bosco's charism and mission. He wants you, as Don Bosco said, happy in time and eternity. At the end of the Eucharist, a cultural event was organized in the gymnasium of the Salesian Polytechnic University, where the official anthem of the VJMFS was sung and various artistic performances were staged by the young people themselves. Furthermore, a commemorative gift was given to the Salesians, to the Daughters of Mary Help of Christians, to the Daughters of the Sacred Heart of Jesus and Mary, and to the laity who were part of the animation teams of the VJMFS project. On the eve of the first celebration of Mr. Artemide Zatti as the new canonized saint last November 12, the Salesians of Samoa praised God with the priestly ordination of Father Antonio Lealea in their parish church of Falealupo on the island of Savai'i in Samoa. Antonio was ordained a priest by the laying on of hands and consecratory prayer of Monsignor Alapati Lui Mataeliga, Archbishop of Samoa-Apia. The day following his ordination, Don Antonio celebrated the Mass of Thanksgiving jointly with the feast of Saint Artemide Zatti in his local parish church in the presence of many families, friends and religious. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohia. Ale wan pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh, sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Sam pisa u Myntri Rangbah ha ki trai khyndew kiba pynneh ïa ki dieng ki siej. Hato ïakhun North East Olympic Games ki kyrtong Conrad, Banteidor bad Prestone? Khot ka Nongpoh Sports and Cultural Association ïa ki samla Ri Bhoi sha ka Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Bad la ai bor tang shipor ïa ki nongkitkam ka Achik Holistic Awakening Movement, Adokgre. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la sam pisa lyngba ki cheque Payment of Ecosystem Services, PES, sha ki trai khyndew kiba la mynjur ban pynneh ïa ki dieng ki siej ha ki jaka jong ki na ka bynta 5 snem nangne shakhmat. Ki longïing kiba don khyndew 5 hektar shaneng ki lah ban tyrwa ba ki kloi ban ïasoi bad teh soskular na ka bynta 5 snem ba kin ym pom ïa ki dieng ha ki jaka jong ki. Na ka liang ka sorkar kan siew 15,000 tyngka shi hektar man ka snem kum ka jingpynshlur ïa kane ka jingtyngkai jong ki ïa ki dieng ki siej kiba ïeng ha ki jaka jong ki. La mana ruh ïa ki trai khyndew ban pynngat dieng ha kine ki 5 snem ba la ïateh soskular. Ka sorkar ka la mang 50 klur tyngka ha kane ka snem na ka bynta kane ka jingthmu. U Myntri Rangbah u la sam ïa ki cheque sha ki longïing ha ka 17 tarik Naiwieng ha District Auditorium Tura, ha kaba la don lang ki nongsynshar ka district, CEM ka GHADC Albinish R Marak, ki ophisar na ka Forest Department, Tura Municipal Board bad ki nokma na ki elaka kiba na ka West Garo Hills District. Anga changsatai na·simang sakantikon ia program-ona re·baanina anga gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikon anga mitela. Aro ia program-ni gamchataniko na·simang sakantian uina nanga. Maina jeko anga da·sio a·bachengo na·simangna aganengachim, ia program-o pangchake an·chingni Garo Hills-ni aro Meghalaya State-ni dingtang dingtang bakrango donggipa Community Reserve Forest-rangko nirokna, iarangko name rakkina aro iarangna simsakna da·alo ia dal·begipa program-ko Meghalaya government a·bachengataha. Unigimin iako successful an·ching ong·atna nanggen. Maina ian an·chingni environmental issues-rangko kragitan handle ka·na ia program namen gamchata. Unigimin environmentally, an·chingni global warming issues-rangko aro dingtang dingtang environment issues-rangko komiatna ba uani impact-rangko komiatna ia Green Scheme ba Green Meghalaya program namen gamchatbegipa program ge·sa ong·gen. Ka long kaei kaei kaba i thamula haduh katta katta ba ka sorkar Meghalaya bad ka Meghalaya State Olympic Association ki la pyndonkam ïa ka jingwan jong ka North East Olympic Games, NEOG, ban pyni paidbah da kaba taban ha ki surok, ki lad, ki dong bad ki kyndong kynshrot ka sor Shillong ïa ki dur ki dar, tang ïa ki lai ngut ki nongïakhun bad nongai ring kiba kynthup ïa u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ki kam pynroi Sports u Bah Banteidor Lyngdoh bad u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong. Shano jah ki dur ki dar jong ki nongïalehkai ka jylla? Balei ym pyni pyrthei ïa ki dur ki dar jong ki ha kum kane ka juk pahuh? Don ka jaka ïa kiei kiei baroh. Ka Nongpoh Sports and Cultural Association, NSCA, mynta ka sngi ka 17 tarik Naiwieng ka la pynbna ba kan pynlong ïa ka lympung ïalehkai basketball ba la tip kum ka Nongpoh Sports and Cultural Association Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Ki nongpynïaid ki la pynbna ba tang ki team kiba na Ri Bhoi District yn shah bad ai lad ban ïakhun ha kane ka lympung. Yn ai buskit pisa ïa ki nongjop. Kane ka lympung kan sdang naduh ka 10 tarik Nohprah haduh ka 20 tarik Nohprah 2022 ha madan basketball Sajer bad ha Saint Paul's Basketball Court. Ki nongpynïaid ka Nongpoh Sports and Cultural Association ki la pynbna ba ïa ki form lah ban ïoh na ophis u rangbah shnong ka Nongpoh proper. Ka tarik ba khatduh ban pynpoi ïa ki form kan long ha lane shwa ka 5 tarik u Nohprah 2022. Nga kyrpad ïa baroh ki team bad ki club ba kin sngewbha ban shim bynta khnang ba ngin da ïoh ban jied ïa ki khynnah kiban mih khmat na ka bynta kane ka Nongpoh ha kano kano ki bynta jong ki district, khamtam lei ha Shillong ne ha kiwei kiwei ki bynta ba kane ka basketball hapoh kine ki sngi ka la ai jingmyntoi shibun bha ïa ki khynnah. Te ngan ym kren bun bad baroh ki rules bad ki regulation hangne ngin sa ai, ynda ngi la dep ïoh ïa baroh ki list jong ki player kiban wan shim bynta. U President ka Achik Holistic Awakening Movement u George P Momin u la pynskhem ïa kine ki nongkitkam jong ka thaiñ Adokgre na ka bynta 6 bnai kiba kynthup ïa u Marchbon R Marak, President, Tengkam R Sangma, Vice President, Hemant A Sangma, General Secretary, Bedinova R Marak, Assistant General Secretary, bad 52 ngut ki Executive Member. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. There's a powerful feeling, the weight is in the air. Maybe I can't, I'm speaking to myself. Maybe I won't, I'm just tired of it all. I'm getting rich, just a while on. In the inner voice between me, can you tell me what you see? The eight states of the Northeast, Arunachal, Assam, Manipur, Meghalaya. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-ona rimchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang: Tura MDC Bernard Marakko jail-oni wataha. Byrnihat Police sonani biscuit-ko man·a. North East Olympic Games 2022-ko matchotata. Chu·gimikgipa koborrang. Budbaro Tura MDC aro BJP-ni dilgipa Bernard Marakko jail-oni wataha. BJP-ni me·chikma dolrang name katchae rimchaksoaniko dakangaha. Bernard Marakni kobor ra·timgiparangna an·tangni kusi ong·aniko agananga, aro kakket pangnan chea ine agandapangaha. Ua Isolko uani bi·chakaniko knachakanina mittele agananga, aro uana chakgiparang Prime Minister Narendra Modi, Rajnath Singh, Ernest Mawrie, Chuba Ao, Sanbor Shullai aro a·dokni gipin BJP dilgiparangkoba mittelangaha. Bernard Marak re·baenggipa 2023 election-o South Turana contest ka·anggen ine parakatangaha. MDC Bernard Marak Sombar salo Meghalaya High Court-oni bail ka·ako man·a. Bernard Marakni kosako farmhouse aro bi·sarangko namgija kam ka·dila ine tole potragipani gimin, mamung sakki dongjani gimin·o Bernard Marakko Single Bench of Justice W Diengdoh uako wataha. Sakantian bi·engachim, maina je obosta ong·aha, ia ong·na nangjachim. Indiba je ong·aha, iko Nokgipaoniko ra·chaka. Dege ia angni custody donga gimik Nokgipao bi·aha, mongsongbate A·chik a·songni dingtanganina aro A·chik a·songni tangdoanina, ina bi·aha. Aro da·al an·ching nikna man·enga, kakket pangnan chetelaia. Uni gimin dingtangmancha da·alni salo anga Nokgipa Isolko mittelan baksana, aro pilak chingni party-ni dilgiparang, chingni party-o kam ka·enggipa manderang aro angna chotchanggija bi·chakgipa sakantiko da·alo mittelna gita sika. Maina ia da·al jakgitel ong·ani, ming 28 case-ko angni kosako uamang list-ko mesokaha. Indiba da·alo sakantini chotchanggija bi·anichi da·alo angko release ka·na gita man·aha. Uni gimin Isolko mittelan baksana ia dilgipa sakantiko aro angni supporter sakantiko, party-ni dilgipa aro chotchanggija angna bi·chakgipa sakantiko mittelna gita kusi ong·a. Sir, nang·kore iara politically kal·ama ma case ong·na nangen ong·achim? Iako da·o mikkangchi ma·siangaigen, maina judicial system-o chinga raken bebe·ra·a, an·chingni court, an·chingni judge-rang ia gimikkon da·o mai kakket, mai kakket ong·ja uko a·gilsakna somoini kri parakangaigen. Uni gimin da·alo ia situation ba ia obostao angko ga·akatanide a·gilsak gimikan ma·sia, uko anga talatna nangjawa. Political ong·ama ong·ja, na·simang sakantian ma·sia. Uni gimin anga iko darangkoba jaksi ote mesokna sikja. Beben Nokgipa Isol an·ching baksa dongaha, Nokgipa Isol ang baksa pangnan dongaha, angko bilake rakkiaha, sal 33 angko police custody dongenchimoba, angko saksan chipchange dongenchimoba, bi·anichi ia dakgrikaniko ba ia obostako chena gita man·aha, iakosan aganna sikai. Acha, acha, sir, nang·kode jail-o dongmitingo maming harassment-rang ka·a dongachim? Obarangko, darangko matnangna sikja. Da·alo anga namgipa gisikko ra·eming re·baenga, tom·tomani baksa re·baenga, anga darangkoba ka·onange re·bajaenga. Indiba Garo Hills-na dingtanganiko nanga, an·ching Meghalaya a·dokna dingtanganiko nanga. Ia dingtanganiko ra·bana gita da·alo an·tangko kangkare kae anga da·alni salo jatna a·songna anga ku·rachakna ska. Sir, na·a ia election-o na·a contest ka·genma? Awe, anga contest ka·gen. Anga contest ka·gen. Anga South Tura-o, angni party-ni dongipa seat-on anga contest ka·gen. Haida anga Chief Minister-ming susana nangnaba donga. Aro ia angni party-ni dilgiparangni tik ka·gimin ong·a. Uni gimin anga contest ka·chongmotgen. Ri Bhoi a·jani Byrnihat police-rang sakgni manderangko sonani biscuit jean crore 1-ni gita ong·a, uako niamni kosako badingani gimin rim·aha. Koborko man·ani gitade police-rang koborko man·e uamangko Byrnihat-niko pring 10 bajio rim·na tarisoaha. Uamang Scorpio gari ge·sa AS 01 EJ 6407-ko man·aha aro sonani biscuit ge 20 jean crore 1-ni gita ong·a, uako man·aha. Police-rang gariko salgipako aro saksa uano gadogipakoba rim·aha. Rim·a man·gipaoni saksa Abdullah Hussain aro Shanbolang Khaiyong ong·a, aro uamang Ladrymbai Jaintia Hills-oni ong·a. Ia sonani biscuit-ko Ladrymbai-oni Assam-ona bading srikengachim, iani kosako case-ko segataha, aro police-rang sing·sandianiko dakenga. Budbar salo North East Olympic Games 2022-ni bon·kamgipa salko Meghalaya a·dokni Shillong songjinmao ong·atangaha. Ia kal·susaanio medal bang·bate chee skanggipa position-ko Manipur a·dok man·aha. Uamang 2018-ni NEO Games-oba skanggipa ong·aha aro ia gnigipa NEO Games-oba skanggipani biapko ra·taiaha. Manipur a·dok ge 88 gold, ge 75 silver aro ge 77 bronze medal-rangko man·aha. Assam a·dok gnigipa biapko man·skaha. Uamang ge 79 gold, ge 61 silver aro ge 63 bronze-ko man·aha. Gittamgipa biapko Arunachal Pradesh a·dok man·skaha. Uamang ge 39 gold, ge 36 silver aro ge 37 bronze medal-ko man·aha. Ia game-ko sokchaksogipa Meghalaya a·dok brigipa biapko man·skaha. Skanggipa NEO Games-o Meghalaya a·dok dokgipa biapkosa man·achim aro gold medal ge·gittam mangmangsan man·aiachim. Indiba, ia chang Meghalaya a·dokni kal·susagiparang name kal·aha aro ge 36 gold, ge 35 silver aro ge 78 bronze-ko man·e brigipa biapona ra·doaha. Ia closing ceremony-o bakko ra·giparangoni mongsonggipa sokbagipa aro ia games-ni chief patron-ara Meghalaya a·dokni skotong minister Conrad K Sangma ong·a. Unbaksa bang·bea minister-rang, official-rang, Meghalaya Police-ni Director General aro North East Olympic Association-ni member-rangba bakko ra·angaha. Skotong minister trophy-rangko sualangaha. NEO-ni flag-ko Nagaland-ni Chef de Mission Neyali Angami-na re·baenggipa NEO Games-ko sokachakna on·angaha. Skotong minister agan ku·patianiko on·mitingo an·tangni kusi ong·aniko parakatangaha. Ua dingtang dingtang a·dokni team-rang gimikkon kusi ong·bee mitelangaha aro congratulate ka·aha. Closing ceremony-ko nambee ong·atangaha aro namnamgipa dolrang gitrangko ring·e an·sengataha. Bon·kamao bomarangko ga·sue so·aha aro uni concert-koba ong·atangaha. Of the second Northeast Olympics 2022. From the arrangements that have been made by the different officials and the different departments and the different teams that have made this games possible, I would also like to congratulate the athletes and the sportsperson. We have seen that this Northeast Olympics has not only raised the bar in terms of the kind of infrastructure, the kind of arrangements, and the kind of organization that has gone into the organizing of these games, but we have also seen that the athletes and sportspersons of the Northeast have performed exceptionally well. So many states have done so well in these games. Ian da·alna kobor ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer, bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. Most people in Madagascar live in undeveloped slums. In the capital, many families have no electricity, sanitation or running water. More than half the population of Madagascar, one of the poorest countries in the world, lives below the poverty line, and many young people try to survive on the streets with odd jobs, exposed to every danger. For these reasons, the service provided by the Salesians at the Notre Dame de Clairvaux Center is providential. Indeed, the case of young Carlos is another paradigmatic example of the suffering of young people and also of the hope and successes operated by the Salesians. The Notre Dame de Clairvaux Center, located near the international airport of Madagascar's capital, Antananarivo, is a work directed by the Sons of Don Bosco that houses more than 100 adolescents and young people between the ages of 12 and 22. The Salesian facility is a home for orphan, at-risk or street children who are offered comprehensive support, medical care, food, clothing, shelter and education. The Salesians' main goal is to offer a chance for a future to each of these minors and young people. To this end, they have a structured and robust schedule of activities and programs for technical and vocational training, automotive mechanics, welding, agriculture, animal husbandry, carpentry and masonry that respond to the skills of the youth and the needs of Malagasy society. While the war in Ukraine has now been going on for almost 9 months, and the cold weather and lack of electricity further threatened the lives of Ukrainian citizens, international Salesian support, carried out with foresight and thanks to the solidarity of so many benefactors, manages to transmit some energy to the population most in need. Since Russia launched a series of attacks on Ukraine's infrastructure, saving electricity has been a part of daily life for thousands of people. Power outages are increasingly common both in public and private lighting. Power outages caused by bombing and technical blockages to try to save as much power as possible so as not to overload the grid. The government has asked citizens to use it sparingly, being careful about the consumption of washing machines and electric stoves, especially during peak times in the morning and evening. According to Ukrainian grid operator Ukrenergo, about 1,000 specialists work around the clock in most difficult conditions and often risk their lives to restore power within hours of the bombing. We can maintain this pace thanks to previously built stocks of necessary equipment. In addition, we receive support from European network operators who are helping us with consumables and equipment to repair and restore our infrastructure facilities, says Volodymyr Kudrytskyi, head of Ukrenergo, in the Australian daily Der Standard. With an educational and charismatic identity-based approach, Salesians have decided to commit themselves to helping educators, families, the media and young people themselves recognize and defuse hate speech, discriminatory and violent messages circulating on social networks and beyond. According to the United Nations reports, a disturbing wave of xenophobia, racism and intolerance is emerging around the world, with a worrying rise in anti-Semitism, hatred of Muslims and persecution of Christians. There is also a simultaneous increase in bullying, cyberbullying and other discriminatory behavior, also fueled by the spread of social networks and the possibility of anonymity. In this regard, Pope Francis pointed out that social aggression finds in mobile devices and computers an unparalleled space for expansion. So-called hate speech poses a threat to social stability and peace. And precisely in response to this, to help provide a tool for reflection, especially for young people, on the issue of hate speech and related human rights violations, the Salesians through Don Bosco International, DBI, the body that represents the Salesian congregation to the institutions of the European Union, launched the No to Hate Speech campaign. In 2022, the Youth Missionary Volunteer Service Project of the Salesian Family, VJMFS in Spanish, turned 50, and the Salesian Province Sacred Heart of Jesus of Ecuador celebrated this anniversary Saturday, 12th November, with the Eucharist at the Shrine of Mary Help of Christians, El Girón, in the city of Quito. Volunteers, former volunteers, Volunteers Forever, VPS, and groups of the Salesian Family gathered to thank God for the path of service they have followed. Father Francisco Sanchez, ECU Provincial, presided over the Mass and in his homily told the young people present that volunteering is just a step, a stepping stone in the proposal that God has for their life. He wants much more. He wants you active in society. He wants you to build it, to guide it. He wants you in the church, in the Salesian family, sharing Don Bosco's charism and mission. He wants you, as Don Bosco said, happy in time and eternity. At the end of the Eucharist, a cultural event was organized in the gymnasium of the Salesian Polytechnic University, where the official anthem of the VJMFS was sung and various artistic performances were staged by the young people themselves. Furthermore, a commemorative gift was given to the Salesians, to the Daughters of Mary Help of Christians, to the Daughters of the Sacred Heart of Jesus and Mary, and to the laity who were part of the animation teams of the VJMFS project. On the eve of the first celebration of Mr. Artemide Zatti as the new canonized saint last November 12, the Salesians of Samoa praised God with the priestly ordination of Father Antonio Lilia in their parish church of Falealupo on the island of Savai'i in Samoa. Antonio was ordained a priest by the laying on of hands and consecratory prayer of Monsignor Alapati Lui Mataeliga, Archbishop of Samoa-Apia. The day following his ordination, Don Antonio celebrated the Mass of Thanksgiving jointly with the feast of Saint Artemide Zatti in his local parish church in the presence of many families, friends, and religious. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh, sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long. Sam pisa u Myntri Rangbah ha ki trai khyndew kiba pynneh ïa ki dieng ki siej. Hato ïakhun North East Olympic Games ki kyrtong Conrad, Banteidor bad Prestone? Khot ka Nongpoh Sports and Cultural Association ïa ki samla Ri Bhoi sha ka Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Bad la ai bor tang shipor ïa ki nongkitkam ka Achik Holistic Awakening Movement, Adokgre. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la sam pisa lyngba ki cheque Payment of Ecosystem Services, PES, sha ki trai khyndew kiba la mynjur ban pynneh ïa ki dieng ki siej ha ki jaka jong ki na ka bynta san snem nangne shakhmat. Ki longïing kiba don khyndew 5 hektar shaneng ki lah ban tyrwa ba ki kloi ban ïasoi bad teh soskular na ka bynta san snem ba kin ym pom ïa ki dieng ha ki jaka jong ki. Na ka liang ka sorkar kan siew 15,000 tyngka shi hektar man ka snem kum ka jingpynshlur ïa kane ka jingtyngkai jong ki ïa ki dieng ki siej kiba ïeng ha ki jaka jong ki. La mana ruh ïa ki trai khyndew ban pynngat dieng ha kine ki san snem ba la ïateh soskular. Ka sorkar ka la mang 50 klur tyngka ha kane ka snem na ka bynta kane ka jingthmu. U Myntri Rangbah u la sam ïa ki cheque sha ki longïing ha ka 17 tarik Naiwieng ha District Auditorium Tura, ha kaba la don lang ki nongsynshar ka district, CEM ka GHADC Albinush R Marak, ki ophisar na ka Forest Department, Tura Municipal Board bad ki nokma na ki elaka kiba na ka West Garo Hills District. Anga changsatai na·simang sakantikon ia program-ona re·baanina anga gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikon anga mitela. Aro ia program-ni gamchataniko na·simang sakantian uina nanga. Maina jeko anga da·sio a·bachengo na·simangna aganengachim, ia program-o pangchake an·chingni Garo Hills-ni aro Meghalaya State-ni dingtang dingtang bakrango donggipa Community Reserve Forest-rangko nirokna, iarangko name rakkina aro iarangna simsakna da·alo ia dal·begipa program-ko Meghalaya government a·bachengataha. Unigimin iako successful an·ching ong·atna nanggen. Maina ian an·chingni environmental issues-rangko kragitan handle ka·na ia program namen gamchata. Unigimin environmentally an·chingni global warming issues-rangko aro dingtang dingtang environment issues-rangko komiatna ba uani impact-rangko komiatna ia Green Scheme ba Green Meghalaya Program namen gamchatbegipa program ge·sa ong·gen. Ka long kaei kaei kaba ithamula haduh katta katta ba ka sorkar Meghalaya bad ka Meghalaya State Olympic Association ki la pyndonkam ïa ka jingwan jong ka North East Olympic Games, NEOG, ban pyni paidbah da kaba taban ha ki surok, ki lad, ki dong bad ki kyndong kynshrot ka sor Shillong ïa ki dur ki dar, tang ïa ki lai ngut ki nongïakhun bad nongai ring kiba kynthup ïa u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ki kam pynroi Sports u Bah Banteidor Lyngdoh bad u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong. Shano jah ki dur ki dar jong ki nongïalehkai ka jylla? Balei ym pyni pyrthei ïa ki dur ki dar jong ki ha kum kane ka juk pahuh? Don ka jaka ïa kiei kiei baroh. Ka Nongpoh Sports and Cultural Association, NSCA, mynta ka sngi ka 17 tarik Naiwieng ka la pynbna ba kan pynlong ïa ka lympung ïalehkai basketball ba la tip kum ka Nongpoh Sports and Cultural Association Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Ki nongpynïaid ki la pynbna ba tang ki team kiba na Ri Bhoi District yn shah bad ailad ban ïakhun ha kane ka lympung. Yn ai buskit pisa ïa ki nongjop. Kane ka lympung kan sdang naduh ka 10 tarik Nohprah haduh ka 20 tarik Nohprah 2022 ha madan basketball Sajer bad ha Saint Paul's Basketball Court. Ki nongpynïaid ka Nongpoh Sports and Cultural Association ki la pynbna ba ïa ki form lah ban ïoh na office u Rangbah Shnong ka Nongpoh Proper. Ka tarik ba khatduh ban pynpoi ïa ki form kan long ha lane shwa ka 5 tarik u Nohprah 2022. Nga kyrpad ïa baroh ki team bad ki club ba kin sngewbha ban shim bynta khnang ba ngin da ïoh ban jied ïa ki khynnah kiban mihkhmat na ka bynta kane ka Nongpoh ha kano kano ki bynta jong ki district, khamtam lei ha Shillong ne ha kiwei kiwei ki bynta ba kane ka basketball hapoh kine ki sngi ka la ai jingmyntoi shibun bha ïa ki khynnah. Te ngan ym kren bun bad baroh ki rules bad ki regulation hangne ngin sa ai, ynda ngi la dep ïoh ïa baroh ki list jong ki player kiban wan shim bynta. U President ka Achik Holistic Awakening Movement u George P Momin u la pynskhem ïa kine ki nongkitkam jong ka thaiñ Adokgre na ka bynta 6 bnai kiba kynthup ïa u Marchbon R Marak, President, Tengkam R Sangma, Vice President, Hemant A Sangma, General Secretary, Bedinova R Marak, Assistant General Secretary, bad 52 ngut ki Executive Member. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. There's a powerful feeling, the weight is in the air. Maybe I can't, I'm speaking to myself. Maybe I won't, I'm just tired of it all. I'm getting rich, or it's just a wild old fall. In the end, the boys, what you need, can be right there, that's what you see. Eight states of the Northeast, Arunachal, Assam, Manipur, Meghalaya. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o rimchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang: Tura MDC Bernard Marakko jeloni wataha, Byrnihat Police sonani biscuit-ko man·a, North East Olympic Games 2022-ko matchotata. Chu·gimikgipa koborrang. Budbaro Tura MDC aro BJP-ni dilgipa Bernard Marakko jeloni wataha. BJP-ni me·chikma dolrang name katchae rimchaksoaniko dakangaha. Bernard Marakni kobor ra·timgiparangna an·tangni kusi ong·aniko agananga aro kaket pangnan chea ine agandapangaha. Ua Isolko uani bi·chakaniko knachakanina mitele agananga aro uana chakgiparang Prime Minister Narendra Modi, Rajnath Singh, Ernest Mawrie, Chuba Ao, Sanbor Shullai aro a·dokni gipin BJP dilgiparangkoba mitelangaha. Bernard Marak re·baenggipa 2023 election-o South Turana contest ka·anggen ine parakatangaha. MDC Bernard Marak Sombar salo Meghalaya High Court-oni bail ka·ako man·a. Bernard Marakni kosako farmhouse aro bi·sarangko namgija kam ka·dila ine tol·e potragipani gimin, maming sakki dongjani gimino Bernard Marakko Single Bench of Justice W Diengdoh uako wataha. Sakantin bi·engachim, maina je obosta ong·aha, ia ong·na nangjachim. Indiba je ong·aha, iko Nokgipaoniko ra·chaka. Dege ia angni custody donga gimik Nokgipao bi·aha, mongsongbate A·chik a·songni dingtanganina, aro A·chik a·songni tangdoanina, ina bi·aha. Aro da·alo an·ching nikna man·enga, kaket pangnan chetelaia. Uni dingtangmancha da·alni salo anga Nokgipa Isolko mitelan baksana, aro pilak chingni party-ni dilgiparang, chingni party-o kam ka·enggipa manderang, aro angna chotchanggija bi·chakgipa sakantiko da·alo mitelna gita ska. Maina ia da·al jakgitel ong·ani ming 28 case-ko angni kosako uamang list-ko mesokaha. Indiba da·alo sakantini chotchanggija bi·anichi da·alo angko release ka·na gita man·aha. Uni gimin Isolko mitelan baksana ia dilgipa sakantiko aro angni supporter sakantiko, party-ni dilgipa aro chotchanggija angna bi·chakgipa sakantiko mitelna gita kusi ong·a. Sir, nang·kore ere politically kal·ama case ong·na nangen ong·achim? Iako da·o mikkangchi ma·siangaigen, maina judicial system-o chinga raken bebera·a. An·chingni court, an·chingni judge-rang ia gimikkon da·o mai kakket, mai kakket ong·ja uko a·gilsakna somoini kri parakangaigen. Uni gimin da·alo ia situation ba ia obostani, ia obostao angko agatanide a·gilsak gimikan ma·sia, uko anga talatna nangjawa. Political ong·ama ong·ja, na·simang sakantian ma·sia. Uni gimin anga iako darangkoba jaksiate mesokna sikja. Beben Nokgipa Isol an·ching baksa dongaha, Nokgipa Isol ang baksa pangnan dongaha, angko bilake rakkiaha, sal 33 angko police custody donengchimoba, angko saksan chipchange donengchimoba, bi·anichi ia dakgrikaniko ba ia obostako chena gita man·aha, iakosan aganna skaia. Acha sir, nang·kore jail-o dongmitingo mamung harassment-rang ka·a dongachim? Uabarangko anga darangko matnangna sikja. Da·alo anga namgipa gisikko ra·emung re·baenga, tom·tomani baksa re·baenga, anga darangkoba ka·onange re·bajaenga. Indiba Garo Hills-na dingtanganiko nanga, an·ching Meghalaya a·dokna dingtanganiko nanga. Ia dingtanganiko ra·bana gita da·alo an·tangko kangkare kae anga da·alni salo jatna a·songna ku·rachakna ska. Sir, na·a ia election-na contest ka·genma? Awe, anga contest ka·gen. Anga contest ka·gen. Anga South Tura-o, angni party-ni donggipa seat-on anga contest ka·gen. Haida anga Chief Minister-ming susana nangnaba donga. Aro ia angni party-ni dilgiparangni tik ka·gimin ong·a. Uni gimin anga contest ka·chong·motgen. Ri-Bhoi a·jani Byrnihat police-rang sakgni manderangko sonani biskit jean crore 1-ni gita ong·a, uako niamni kosako badingani gimin rim·aha. Koborko man·ani gitade police-rang koborko man·e uamangko Byrnihat-niko pring 10 bajio rim·na tarisoaha. Uamang Scorpio gari ge·sa AS01 EJ 6407-ko man·aha aro sonani biskit ge 20 jean crore 1-ni gita ong·a, uako man·aha. Police-rang gariko salgipako aro saksa uano gadogipakoba rim·aha. Rim·a man·gipaoni saksa Abdullah Hussain aro Shanbolang Khayo ong·a, aro uamang Ladrymbai, Jaintia Hills-oni ong·a. Ia sonani biskitko Ladrymbai-oni Assam-ona badingsrikengachim. Iani kosako case-ko segataha, aro police-rang sing·sandianiko dakenga. Budbar salo North East Olympic Games 2022-ni bon·kamgipa salko Meghalaya a·dokni Shillong songjinmao ong·atangaha. Ia kal·susaanio medal bang·bate chee skanggipa position-ko Manipur a·dok man·aha. Uamang 2018-ni NEO Games-oba skanggipa ong·aha aro ia gnigipa NEO Games-oba skanggipani biapko ra·taiaha. Manipur a·dok ge 88 gold, ge 75 silver aro ge 77 bronze medal-rangko man·aha. Assam a·dok gnigipa biapko man·skaha. Uamang ge 79 gold, ge 61 silver aro ge 63 bronze-ko man·aha. Gittamgipa biapo Arunachal Pradesh a·dok man·skaha. Uamang ge 39 gold, ge 36 silver aro ge 37 bronze medal-ko man·aha. Ia game-ko sokchaksogipa Meghalaya a·dok brigipa biapko man·skaha. Skanggipa NEO Games-o Meghalaya a·dok dokgipa biapkosa man·achim aro gold medal ge·gittam mangmangsan man·aiachim. Indiba ia chang Meghalaya a·dokni kal·susagiparang name kal·aha aro ge 36 gold, ge 35 silver aro ge 78 bronze-ko man·e brigipa biapona ra·doaha. Ia closing ceremony-o bakko ra·giparangoni mongsonggipa sokbagipa aro ia games-ni chief patron-ara Meghalaya a·dokni Skotong Minister Conrad K. Sangma ong·a. Unbaksa bang·bea minister-rang, official-rang, Meghalaya Police-ni Director General aro North East Olympic Association-ni member-rangba bakko ra·angaha. Skotong Minister trophy-rangko sualangaha. NEO-ni flag-ko Nagaland-ni Chef de Mission Neyali Angami-na re·baenggipa NEO Games-ko sokchakna on·angaha. Skotong minister aganko patianiko on·mitingo an·tangni kusi ong·aniko parakatangaha. Ua dingtang dingtang a·dokni team-rang gimikkon kusi ong·bee mitelangaha aro congratulate ka·aha. Closing ceremony-ko nambee ong·atangaha aro namnamgipa dolrang gitrangko ring·e an·sengataha. Bon·kamao bomarangko ga·sue so·aha aro uni concert-koba ong·atangaha. Of the second Northeast Olympics 2022. From the arrangements that have been made by the different officials and the different departments and the different teams that have made this games possible, I would also like to congratulate the athletes and the sports person. We have seen that this Northeast Olympics has not only raised the bar in terms of the kind of infrastructure, the kind of arrangements, and the kind of organization that has gone into the organizing of these games. But we have also seen that the athletes and sports person of the Northeast have performed exceptionally well. So many states have done so well in these games. Ian da·alna koborrang ong·a, nisuenggipa sakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer, bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing you the Salesian news across the globe. Most people in Madagascar live in undeveloped slums. In the capital, many families have no electricity, sanitation, or running water. More than half the population of Madagascar, one of the poorest countries in the world, lives below the poverty line, and many young people try to survive on the streets with odd jobs, exposed to every danger. For these reasons, the service provided by the Salesians at the Notre Dame de Clairvaux Center is providential. Indeed, the case of young Carlos is another paradigmatic example of the suffering of young people and also of the hope and successes operated by the Salesians. The Notre Dame de Clairvaux Center, located near the international airport of Madagascar's capital, Antananarivo, is a work directed by the Sons of Don Bosco that houses more than 100 adolescents and young people between the ages of 12 and 22. The Salesian facility is a home for orphan, at-risk or street children who are offered comprehensive support, medical care, food, clothing, shelter and education. The Salesians' main goal is to offer a chance for a future to each of these minors and young people. To this end, they have a structured and robust schedule of activities and programs for technical and vocational training, automotive mechanics, welding, agriculture, animal husbandry, carpentry and masonry that respond to the skills of the youth and the needs of Malagasy society. While the war in Ukraine has now been going on for almost 9 months, and the cold weather and lack of electricity further threatened the lives of Ukrainian citizens, international Salesian support, carried out with foresight and thanks to the solidarity of so many benefactors, manages to transmit some energy to the population most in need. Since Russia launched a series of attacks on Ukraine's infrastructure, saving electricity has been a part of daily life for thousands of people. Power outages are increasingly common both in public and private lighting. Power outages caused by bombing and technical blockages to try to save as much power as possible so as not to overload the grid. The government has asked citizens to use it sparingly, being careful about the consumption of washing machines and electric stoves, especially during peak times in the morning and evening. According to Ukrainian grid operator Ukrenergo, about 1,000 specialists work around the clock in most difficult conditions and often risk their lives to restore power within hours of the bombing. We can maintain this pace thanks to previously built stocks of necessary equipment. In addition, we receive support from European network operators who are helping us with consumables and equipment to repair and restore our infrastructure facilities, says Volodymyr Kudrytskyi, head of Ukrenergo, in the Australian daily Der Standard. With an educational and charismatic identity-based approach, Salesians have decided to commit themselves to helping educators, families, the media, and young people themselves recognize and defuse hate speech, discriminatory and violent messages circulating on social networks and beyond. According to the United Nations reports, a disturbing wave of xenophobia, racism, and intolerance is emerging around the world, with a worrying rise in anti-Semitism, hatred of Muslims, and persecution of Christians. There is also a simultaneous increase in bullying, cyberbullying and other discriminatory behavior, also fueled by the spread of social networks and the possibility of anonymity. In this regard, Pope Francis pointed out that social aggression finds in mobile devices and computers an unparalleled space for expansion. So-called hate speech poses a threat to social stability and peace. And precisely in response to this, to help provide a tool for reflection, especially for young people, on the issue of hate speech and related human rights violations, the Salesians through Don Bosco International, DBI, the body that represents the Salesian congregation to the institutions of the European Union, launched the No to Hate Speech campaign. In 2022, the Youth Missionary Volunteer Service Project of the Salesian Family, VJMFS in Spanish, turned 50, and the Salesian Province Sacred Heart of Jesus of Ecuador celebrated this anniversary Saturday, 12th November, with the Eucharist at the Shrine of Mary Help of Christians, El Girón, in the city of Quito. Volunteers, former volunteers, Volunteers Forever, VPS, and groups of the Salesian Family gathered to thank God for the path of service they have followed. Father Francisco Sánchez, ECU Provincial, presided over the Mass and in his homily told the young people present that volunteering is just a step, a stepping stone in the proposal that God has for their life. He wants much more. He wants you active in society. He wants you to build it, to guide it. He wants you in the Church, in the Salesian Family, sharing Don Bosco's charism and mission. He wants you, as Don Bosco said, happy in time and eternity. At the end of the Eucharist, a cultural event was organized in the gymnasium of the Salesian Polytechnic University, where the official anthem of the VJMFS was sung and various artistic performances were staged by the young people themselves. Furthermore, a commemorative gift was given to the Salesians, to the Daughters of Mary Help of Christians, to the Daughters of the Sacred Heart of Jesus and Mary, and to the laity who were part of the animation teams of the VJMFS project. On the eve of the first celebration of Mr. Artemide Zatti as the new canonized saint last November 12, the Salesians of Samoa praised God with the priestly ordination of Father Atonio Lealea in their parish church of Falealupo on the island of Savai'i in Samoa. Atonio was ordained a priest by the laying on of hands and consecratory prayer of Monsignor Alapati Lui Mataeliga, Archbishop of Samoa-Apia. The day following his ordination, Don Atonio celebrated the Mass of Thanksgiving jointly with the feast of Saint Artemide Zatti in his local parish church in the presence of many families, friends and religious. So, viewers, with that we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh ïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh ïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh, sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Sam pisa u Myntri Rangbah ha ki trai khyndew kiba pynneh ïa ki dieng ki siej. Hatu ïakhun North East Olympic Games ki kyrtong Conrad, Banteidor bad Prestone. Khot ka Nongpoh Sports and Cultural Association ïa ki samla Ri Bhoi sha ka Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Bad la ai bor tang shipor ïa ki nongkitkam ka A·chik Holistic Awakening Movement, Adokgre. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la sam pisa lyngba ki cheque Payment of Ecosystem Services, PES, sha ki trai khyndew kiba la mynjur ban pynneh ïa ki dieng ki siej ha ki jaka jong ki na ka bynta 5 snem nangne sha khmat. Ki longïing kiba don khyndew 5 hektar shaneng ki lah ban tyrwa ba ki kloi ban ïasoi bad teh soskular na ka bynta 5 snem ba kin ym pom ïa ki dieng ha ki jaka jong ki. Na ka liang ka sorkar kan siew 15,000 tyngka shi hektar man ka snem kum ka jingpynshlur ïa kane ka jingtyngkai jong ki ïa ki dieng ki siej kiba ïeng ha ki jaka jong ki. La mana ruh ïa ki trai khyndew ban pynngat dieng ha kine ki 5 snem ba la ïateh soskular. Ka sorkar ka la mang 50 klur tyngka ha kane ka snem na ka bynta kane ka jingthmu. U Myntri Rangbah u la sam ïa ki cheque sha ki longïing ha ka 17 tarik Naiwieng ha District Auditorium Tura, ha kaba la don lang ki nongsynshar ka district, CEM ka GHADC Albinush R Marak, ki ophisar na ka Forest Department, Tura Municipal Board bad ki nokma na ki elaka kiba na ka West Garo Hills District. Anga changsatai na·simang sakantikon ia program-ona re·baanina anga gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikon anga mitela. Aro ia program-ni gamchataniko na·simang sakantian uina nanga. Maina jeko anga da·sio a·bachengo na·simangna aganengachim. Ia program-o pangchake, an·chingni Garo Hills-ni aro Meghalaya State-ni dingtang dingtang bakrango donggipa Community Reserve Forest-rangko nirokna, iarangko name rakkina aro iarangna simsakna da·alo ia dal·begipa program-ko Meghalaya government a·bachengataha. Unigimin iako successful an·ching ong·atna nanggen. Maina ian an·chingni environmental issues-rangko kragitan handle ka·na ia program namen gamchata. Unigimin environmentally, an·chingni global warming issues-rangko aro dingtang dingtang environment issues-rangko komiatna ba uani impact-rangko komiatna ia Green Scheme ba Green Meghalaya Program namen gamchatbegipa program ge·sa ong·gen. Ka long kaei kaei kaba i thamula haduh katta katta ba ka sorkar Meghalaya bad ka Meghalaya State Olympic Association ki la pyndonkam ïa ka jingwan jong ka North East Olympic Games, NEOG, ban pyni paidbah da kaba taban ha ki surok, ki lad, ki dong bad ki kyndong kynshrot ka sor Shillong ïa ki dur ki dar, tang ïa ki lai ngut ki nongïakhun bad nongai reng kiba kynthup ïa u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ki kam pynroi Sports u Bah Banteidor Lyngdoh bad u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong. Shano jah ki dur ki dar jong ki nongïalehkai ka jylla? Balei ym pyni pyrthei ïa ki dur ki dar jong ki ha kum kane ka juk pahuh? Don ka jaka ïa kiei kiei baroh. Ka Nongpoh Sports and Cultural Association, NSCA, mynta ka sngi ka 17 tarik Naiwieng ka la pynbna ba kan pynlong ïa ka lympung ïalehkai basketball ba la tip kum ka Nongpoh Sports and Cultural Association Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Ki nongpynïaid ki la pynbna ba tang ki team kiba na Ri Bhoi District yn shah bad ai lad ban ïakhun ha kane ka lympung. Yn ai buskit pisa ïa ki nongjop. Kane ka lympung kan sdang naduh ka 10 tarik Nohprah haduh ka 20 tarik Nohprah 2022 ha madan basketball Sajer bad ha Saint Paul's Basketball Court. Ki nongpynïaid ka Nongpoh Sports and Cultural Association ki la pynbna ba ïa ki form lah ban ïoh na ophis u rangbah shnong ka Nongpoh Proper. Ka tarik ba khatduh ban pynpoi ïa ki form kan long ha lane shwa ka 5 tarik u Nohprah 2022. Nga kyrpad ïa baroh ki team bad ki club ba kin sngewbha ban shim bynta khnang ba ngin da ïoh ban jied ïa ki khynnah ki ban mih khmat na ka bynta kane ka Nongpoh ha kano kano ki bynta jong ki district, khamtam lei ha Shillong ne ha kiwei kiwei ki bynta ba kane ka basketball hapoh kine ki sngi ka la ai jingmyntoi shibun bha ïa ki khynnah. Te ngan ym kren bun bad baroh ki rules bad ki regulation hangne ngin sa ai, ynda ngi la dep ïoh ïa baroh ki list jong ki player ki ban wan shim bynta. U President ka Achik Holistic Awakening Movement u George P Momin u la pynskhem ïa kine ki nongkitkam jong ka thaiñ Adokgre na ka bynta 6 bnai kiba kynthup ïa u Marchbon R Marak, President, Tengkam R Sangma, Vice President, Hemant A Sangma, General Secretary, Bedinova R Marak, Assistant General Secretary, bad 52 ngut ki Executive Member. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. There's a powerful feeling, the weight is in the air. Maybe I can't, I'm speaking to myself. Maybe I won't, I'm just tired of it all. I'm getting worried, just so I don't fall. In the inner voice between me, can you fight it? That's what you see. Getting the pain, slip it today, but it's really, but it's insane. The eight states of the Northeast, Arunachal, Assam, Manipur, Meghalaya. Here we go! Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o rimchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang: Tura MDC Bernard Marakko jail-oni wataha, Byrnihat Police sonani biskitko man·a, North East Olympic Games 2022-ko matchotata. Chu·gimikgipa koborrang. Budbaro Tura MDC aro BJP-ni dilgipa Bernard Marakko jeloni wataha, BJP-ni me·chikma dolrang namen katchae rimchaksoaniko dakangaha. Bernard Marakni kobor ra·timgiparangna an·tangni kusi ong·aniko agananga aro kaket pangnan chea ine agandapangaha. Ua Isolko uani bi·chakaniko knachakanina mitele agananga aro uana chakgiparang Prime Minister Narendra Modi, Rajnath Singh, Ernest Mawrie, Chuba Ao, Sanbor Shullai aro a·dokni gipin BJP dilgiparangkoba mitelangaha. Bernard Marak re·baenggipa 2023 election-o South Turana contest ka·anggen ine parakatangaha. MDC Bernard Marak, Sombar salo Meghalaya High Court-oni bail ka·ako man·a. Bernard Marakni kosako farmhouse aro bi·sarangko namgija kam ka·dila ine tol·e potragipani gimin, mamung sakki dongjani gimino Bernard Marakko Single Bench of Justice W Diengdoh uako wataha. Sakantian bi·engachim, maina je obosta ong·aha, ia ong·na nangjachim. Indiba je ong·aha, iko Nokgipaoniko ra·chaka. Dake ia angni custody donga gimik Nokgipao bi·aha, mongsongbate A·chik a·songni dingtanganina, aro A·chik a·songni tangdoanina, ina bi·aha. Aro da·al an·ching nikna man·enga, kaket pangnan chetelaia. Uni dingtangmancha da·alni salo anga Nokgipa Isolko mitelan baksana, aro pilak chini partyni dilgiparang, chini partyo kam ka·enggipa manderang, aro angna chotchanggija bi·chakgipa sakantiko da·alo mitelna gita ska. Maina ia da·al jakgitel ong·ani, ming 28 case-ko angni kosako uamang list-ko mesokaha. Indiba da·alo sakantini chotchanggija bi·anichi da·alo angko release ka·na gita man·aha. Uni gimin Isolko mitelan baksana ia dilgipa sakantiko aro angni supporter sakantiko, partyni dilgipa aro chotchanggija angna bi·chakgipa sakantiko mitelna gita kusi ong·a. Sir, nang·kore iara politically kal·ama ma case ong·na nangen ong·achim? Iako da·o mikkangchi ma·siangaigen, maina judicial system-o chinga raken bebe ra·a. An·chingni court, an·chingni judge-rang ia gimikkon da·o mai kaket, mai kaket ong·ja uko a·gilsakna somoini kri parakangaigen. Uni gimin da·alo ia situation ba ia obostani, ia obostao angko ga·akatanide a·gilsak gimikan ma·sia, uko anga talatna nangjawa. Political ong·ama ong·ja, na·simang sakantian ma·sia. Uni gimin anga iko darangkoba jaksi ote mesokna sikja. Beben Nokgipa Isol an·ching baksa dongaha, Nokgipa Isol ang baksa pangnan dongaha, angko bilake rakkiaha, sal 33 angko police custody donengchimoba, angko saksan chipchange donengchimoba, bi·anichi ia dakgrikaniko ba ia obostako chena gita man·aha, iakosan aganna skaia. Acha sir, nang·kore jelo dongmitingo mamung harassment-rang ka·dongchim? Uarangko anga darangko matnangna sikja. Da·alo anga namgipa gisikko ra·emung re·baenga, tom·tomani baksa re·baenga, anga darangkoba ka·onange re·bajaenga. Indiba Garo Hills-na dingtanganiko nanga, an·ching Meghalaya a·dokna dingtanganiko nanga. Ia dingtanganiko ra·bana gita da·alo an·tangko kangkari kae anga da·alni salo jatna a·songna ku·rachakna ska. Sir, na·a ia election-na contest ka·genma? Awe, anga contest ka·gen. Anga contest ka·gen. Anga South Turao, angni partyni dongipa seat-on anga contest ka·gen. Haida anga Chief Minister-mung susana nangnaba donga. Aro ia angni partyni dilgiparangni tik ka·gimin ong·a. Uni gimin anga contest ka·chongmotgen. Ri-Bhoi a·jani Byrnihat police-rang sakgni manderangko sonani biscuit jean crore 1-ni gita ong·a, uako niamni kosako badingani gimin rim·aha. Koborko man·ani gitade police-rang koborko man·e uamangko Byrnihat-oniko pring 10 bajio rim·na tarisoaha. Uamang Scorpio gari ge·sa AS01 EJ 6407-ko man·aha aro sonani biscuit ge 20 jean crore 1-ni gita ong·a, uako man·aha. Police-rang gariko salgipako aro saksa uano gadogipakoba rim·aha. Rim·a man·gipaoni saksa Abdullah Hussain aro Shanbolang Khayong ong·a, aro uamang Ladrymbai, Jaintia Hills-oni ong·a. Ia sonani biscuit-ko Ladrymbai-oni Assam-ona bading srukengachim, iani kosako case-ko segataha, aro police-rang sing·sandianiko dakenga. Budbar salo North East Olympic Games 2022-ni bon·kamgipa salko Meghalaya a·dokni Shillong songjinmao ong·atangaha. Ia kal·susaanio medal bang·bate chee skanggipa position-ko Manipur a·dok man·aha. Uamang 2018-ni NEO Games-oba skanggipa ong·aha aro ia gnigipa NEO Games-oba skanggipani biapko ra·taiaha. Manipur a·dok ge 88 gold, ge 75 silver aro ge 77 bronze medal-rangko man·aha. Assam a·dok gnigipa biapko man·skaha. Uamang ge 79 gold, ge 61 silver aro ge 63 bronze-ko man·aha. Gittamgipa biapko Arunachal Pradesh a·dok man·skaha. Uamang ge 39 gold, ge 36 silver aro ge 37 bronze medal-ko man·aha. Ia game-ko sokchaksogipa Meghalaya a·dok brigipa biapko man·skaha. Skanggipa NEO Games-o Meghalaya a·dok dokgipa biapkosan man·achim aro gold medal ge·gittam mangmangsan man·aiachim. Indiba, ia chang Meghalaya a·dokni kal·susagiparang name kal·aha aro ge 36 gold, ge 35 silver aro ge 78 bronze-ko man·e brigipa biapona ra·doaha. Ia closing ceremony-o bakko ra·giparangoni mongsonggipa sokbagipa aro ia games-ni chief patron-ara Meghalaya a·dokni skotong minister Conrad K Sangma ong·a. Unbaksa bang·bea minister-rang, official-rang, Meghalaya Police-ni Director General aro North East Olympic Association-ni member-rangba bakko ra·angaha. Skotong minister trophy-rangko sualangaha. NEO-ni flag-ko Nagaland-ni Chef de Mission Nei Yali Angami-na ra·baenggipa NEO Games-ko sokachakna on·angaha. Skotong minister aganko patianiko on·mitingo an·tangni kusi ong·aniko parakatangaha. Ua dingtang dingtang a·dokni team-rang gimikkon kusi ong·bee mitelangaha aro congratulate ka·aha. Closing ceremony-ko nambee ong·atangaha aro namnamgipa dolrang gitrangko ring·e an·sengataha. Bon·kamao bomarangko ga·sue so·aha aro uni concert-koba ong·atangaha. Of the second Northeast Olympics 2022. From the arrangements that have been made by the different officials and the different departments and the different teams that have made this games possible, I would also like to congratulate the athletes and the sportsperson. We have seen that this Northeast Olympics has not only raised the bar in terms of the kind of infrastructure, the kind of arrangements, and the kind of organization that has gone into the organizing of these games, but we have also seen that the athletes and sportsperson of the Northeast have performed exceptionally well. So many states have done so well in these games. Ian dal·na kobor ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer, bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. Most people in Madagascar live in undeveloped slums. In the capital, many families have no electricity, sanitation or running water. More than half the population of Madagascar, one of the poorest countries in the world, lives below the poverty line, and many young people try to survive on the streets with odd jobs, exposed to every danger. For these reasons, the service provided by the Salesians at the Notre Dame de Clairvaux Center is providential. Indeed, the case of young Carlos is another paradigmatic example of the suffering of young people and also of the hope and successes operated by the Salesians. The Notre Dame de Clairvaux Center, located near the international airport of Madagascar's capital, Antananarivo, is a work directed by the Sons of Don Bosco that houses more than 100 adolescents and young people between the ages of 12 and 22. The Salesian facility is a home for orphan, at-risk or street children who are offered comprehensive support, medical care, food, clothing, shelter and education. The Salesians' main goal is to offer a chance for a future to each of these minors and young people. To this end, they have a structured and robust schedule of activities and programs for technical and vocational training, automotive mechanics, welding, agriculture, animal husbandry, carpentry and masonry that respond to the skills of the youth and the needs of Malagasy society. While the war in Ukraine has now been going on for almost 9 months, and the cold weather and lack of electricity further threatened the lives of Ukrainian citizens, international Salesian support, carried out with foresight and thanks to the solidarity of so many benefactors, manages to transmit some energy to the population most in need. Since Russia launched a series of attacks on Ukraine's infrastructure, saving electricity has been a part of daily life for thousands of people. Power outages are increasingly common both in public and private lighting. Power outages caused by bombing and technical blockages to try to save as much power as possible so as not to overload the grid. The government has asked citizens to use it sparingly, being careful about the consumption of washing machines and electric stoves, especially during peak times in the morning and evening. According to Ukrainian grid operator Ukrenergo, about 1,000 specialists work around the clock in most difficult conditions and often risk their lives to restore power within hours of the bombing. We can maintain this pace thanks to previously built stocks of necessary equipment. In addition, we receive support from European network operators who are helping us with consumables and equipment to repair and restore our infrastructure facilities, says Volodymyr Kudrytskyi, head of Ukrenergo, in the Australian daily Der Standard. With an educational and charismatic identity-based approach, Salesians have decided to commit themselves to helping educators, families, the media, and young people themselves recognize and diffuse hate speech, discriminatory and violent messages circulating on social networks and beyond. According to the United Nations reports, a disturbing wave of xenophobia, racism, and intolerance is emerging around the world, with a worrying rise in anti-Semitism, hatred of Muslims, and persecution of Christians. There is also a simultaneous increase in bullying, cyberbullying, and other discriminatory behavior, also fueled by the spread of social networks and the possibility of anonymity. In this regard, Pope Francis pointed out that social aggression finds in mobile devices and computers an unparalleled space for expansion. So-called hate speech poses a threat to social stability and peace. And precisely in response to this, to help provide a tool for reflection, especially for young people, on the issue of hate speech and related human rights violations, the Salesians through Don Bosco International, DBI, the body that represents the Salesian congregation to the institutions of the European Union, launched the No to Hate Speech campaign. In 2022, the Youth Missionary Volunteer Service Project of the Salesian Family, VJMFS in Spanish, turned 50, and the Salesian Province Sacred Heart of Jesus of Ecuador celebrated this anniversary Saturday, 12th November, with the Eucharist at the Shrine of Mary Help of Christians, El Girón, in the city of Quito. Volunteers, former volunteers, Volunteers Forever, VPS, and groups of the Salesian Family gathered to thank God for the path of service they have followed. Father Francisco Sanchez, ECU Provincial, presided over the Mass and in his homily told the young people present that volunteering is just a step, a stepping stone in the proposal that God has for their life. He wants much more. He wants you active in society. He wants you to build it, to guide it. He wants you in the church, in the Salesian family, sharing Don Bosco's charism and mission. He wants you, as Don Bosco said, happy in time and eternity. At the end of the Eucharist, a cultural event was organized in the gymnasium of the Salesian Polytechnic University, where the official anthem of the VJMFS was sung and various artistic performances were staged by the young people themselves. Furthermore, a commemorative gift was given to the Salesians, to the Daughters of Mary Help of Christians, to the Daughters of the Sacred Heart of Jesus and Mary, and to the laity who were part of the animation teams of the VJMFS project. On the eve of the first celebration of Mr. Artemide Zatti as the new canonized saint last November 12, the Salesians of Samoa praised God with the priestly ordination of Father Antonio Lilia in their parish church of Falealupo on the island of Savai'i in Samoa. Antonio was ordained a priest by the laying on of hands and consecratory prayer of Monsignor Alapati Lui Mataeliga, Archbishop of Samoa-Apia. The day following his ordination, Don Antonio celebrated the Mass of Thanksgiving jointly with the feast of Saint Artemide Zatti in his local parish church in the presence of many families, friends, and religious. So, viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito ki ba la trei, ki ba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah ki ba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito ki ba la trei, ki ba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa bad kito ki khynnah ki ba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh, sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long. Sam pisa u Myntri Rangbah ha ki trai khyndew ki ba pynneh ïa ki dieng ki siej. Hatu ïakhun North East Olympic Games ki kyrtong Conrad, Banteidor bad Prestone. Khot ka Nongpoh Sports and Cultural Association ïa ki samla Ri Bhoi sha ka Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Bad la ai bor tang shipor ïa ki nongkitkam ka Achik Holistic Awakening Movement, Adokgre. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la sam pisa lyngba ki cheque Payment of Ecosystem Services, PES, sha ki trai khyndew ki ba la mynjur ban pynneh ïa ki dieng ki siej ha ki jaka jong ki na ka bynta 5 snem nangne sha khmat. Ki longïing kiba don khyndew 5 hektar shaneng ki lah ban tyrwa ba ki kloi ban ïasoi bad teh soskular na ka bynta 5 snem ba kin ym pom ïa ki dieng ha ki jaka jong ki. Na ka liang ka sorkar kan siew 15,000 tyngka shi hektar man ka snem kum ka jingpynshlur ïa kane ka jingtyngkai jong ki ïa ki dieng ki siej kiba ïeng ha ki jaka jong ki. La mana ruh ïa ki trai khyndew ban pynngat dieng ha kine ki 5 snem ba la ïateh soskular. Ka sorkar ka la mang 50 klur tyngka ha kane ka snem na ka bynta kane ka jingthmu. U Myntri Rangbah u la sam ïa ki cheque sha ki longïing ha ka 17 tarik Naiwieng ha District Auditorium Tura, ha kaba la don lang ki nongsynshar ka district, CEM ka GHADC Albinush R Marak, ki ophisar na ka Forest Department, Tura Municipal Board bad ki nokma na ki elaka kiba na ka West Garo Hills District. Anga changsatai na·simang sakantikon ia program-ona re·banina anga gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikon anga mitela. Aro ia program-ni gamchataniko na·simang sakantian uina nanga. Maina jeko anga da·sio a·bachengo na·simangna aganengachim, ia program-o pangchake chingni Garo Hills-ni aro Meghalaya State-ni dingtang dingtang bakrango donggipa Community Reserve Forest-rangko nirokna, iarangko name rakkina aro iarangna simsakna dal·o ia dal·begipa program-ko Meghalaya government a·bachengataha. Unigimin iako successful an·ching ong·atna nanggen. Maina ian an·chingni environmental issues-rangko kragitan handle ka·na ia program namen gamchata. Unigimin environmentally an·chingni global warming issues-rangko aro dingtang dingtang environment issues-rangko komiatna ba uani impact-rangko komiatna ia Green Scheme ba Green Meghalaya Program namen gamchatbegipa program ge·sa ong·gen. Ka long kaei kaei kaba i thamula haduh katta katta ba ka sorkar Meghalaya bad ka Meghalaya State Olympic Association ki la pyndonkam ïa ka jingwan jong ka North East Olympic Games, NEOG, ban pyni paidbah da kaba tah ban ha ki surok, ki lad, ki dong bad ki kyndong kynshrot ka sor Shillong ïa ki dur ki dar tang ïa ki lai ngut ki nongïakhun bad nongai ring kiba kynthup ïa u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ki kam pynroi Sports u Bah Banteidor Lyngdoh bad u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong. Shano jah ki dur ki dar jong ki nongïalehkai ka jylla, balei ym pyni pyrthei ïa ki dur ki dar jong ki ha kum kane ka juk pahuh? Don ka jaka ïa kiei kiei baroh. Ka Nongpoh Sports and Cultural Association, NSCA, mynta ka sngi ka 17 tarik Naiwieng ka la pynbna ba kan pynlong ïa ka lympung ïalehkai basketball ba la tip kum ka Nongpoh Sports and Cultural Association Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Ki nongpynïaid ki la pynbna ba tang ki team kiba na Ri Bhoi District yn shah bad ai lad ban ïakhun ha kane ka lympung. Yn ai buskit pisa ïa ki nongjop. Kane ka lympung kan sdang naduh ka 10 tarik Nohprah haduh ka 20 tarik Nohprah 2022 ha madan basketball Sajer bad ha Saint Paul's Basketball Court. Ki nongpynïaid ka Nongpoh Sports and Cultural Association ki la pynbna ba ïa ki form lah ban ïoh na ophis u Rangbah Shnong ka Nongpoh Proper. Ka tarik ba khatduh ban pynpoi ïa ki form kan long ha lane shwa ka 5 tarik u Nohprah 2022. Nga kyrpad ïa baroh ki team bad ki club ba kin sngewbha ban shim bynta khnang ba ngin da ïoh ban jied ïa ki khynnah kiban mih khmat na ka bynta kane ka Nongpoh ha kano kano ki bynta jong ki district, khamtam lei ha Shillong ne ha kiwei kiwei ki bynta ba kane ka basketball hapoh kine ki sngi ka la ai jingmyntoi shibun bha ïa ki khynnah. Te ngan ym kren bun bad baroh ki rules bad ki regulation hangne ngin sa ai, ynda ngi la dep ïoh ïa baroh ki list jong ki player kiban wan shim bynta. U President ka Achik Holistic Awakening Movement u George P Momin u la pynskhem ïa kine ki nongkitkam jong ka thaiñ Adokgre na ka bynta 6 bnai kiba kynthup ïa u Marchbon R Marak, President, Tengkam R Sangma, Vice President, Hemant A Sangma, General Secretary, Bedinova R Marak, Assistant General Secretary, bad 52 ngut ki Executive Member. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. There's a powerful feeling, the weight is in the air. Maybe I can't, I'm speaking to myself. Maybe I won't, I'm just tired of it all. I'm getting rich, just a wide open. In the inner voice, what you need, can you play there? That's what you see. Hey, the train is coming today, but it's really, but it's insane. The eight states of the Northeast, Arunachal, Assam, Manipur, Meghalaya. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohia. Khamtam kito ki ba la trei, ki ba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohia, bad kito ki khynnah ki ba trei ha ki sngi pohia. Ale wan, pynnang computer, bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o rimchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang: Tura MDC Bernard Marakko jeloni wataha. Byrnihat Police sonani biskitko man·a. North East Olympic Games 2022-ko matchotata. Chu·gimikgipa koborrang. Budbaro Tura MDC aro BJP-ni dilgipa Bernard Marakko jeloni wataha, BJP-ni me·chikma dolrang name katchae rimchaksoaniko dakangaha. Bernard Marakni kobor ra·timgiparangna an·tangni kusi ong·aniko agananga, aro kakket pangnan chea ine agandapangaha. Ua Isolko uani bi·chakaniko knachakanina mittele agananga, aro uana chakgiparang Prime Minister Narendra Modi, Rajnath Singh, Ernest Mawrie, Chuba Ao, Sanbor Shullai aro a·dokni gipin BJP dilgiparangkoba mittelangaha. Bernard Marak re·baenggipa 2023 election-o South Turana contest ka·anggen ine parakatangaha. MDC Bernard Marak Sombar salo Meghalaya High Court-oni bail ka·ako man·a. Bernard Marakni kosako farmhouse aro bi·sarangko namgija kam ka·dila ine tol·e potragipani gimin, maming sakki dongjani gimino Bernard Marakko Single Bench of Justice W Diengdoh uako wataha. Chinga sakantin bi·engachim, maina je obosta ong·aha, ia ong·na nangjachim. Indiba je ong·aha, iko Nokgipaoniko ra·chaka. Indake ia angni custody donga gimik Nokgipao bi·aha, mongsongbate A·chik a·songni dingtanganina aro A·chik a·songni tangdoanina, ina bi·aha. Aro da·al an·ching nikna man·enga, kakket pangnan chetelaia. Uni dingtangmancha da·alni salo anga Nokgipa Isolko mittelan baksana, aro pilak chini party-ni dilgiparang, chini party-o kam ka·enggipa manderang, aro angna chotchanggija bi·chakgipa sakantiko da·alo mittelna gita ska. Maina ia dal jakete long·ani ming 28 case-ko angni kosako uamang list-ko mesokaha. Indiba da·alo sakantini chotchanggija bi·anichi da·alo angko release ka·na gita man·aha. Uni gimin Isolko mittelan baksana ia dilgipa sakantiko aro angni supporter sakantiko, party-ni dilgipa aro chotchanggija angna bi·chakgipa sakantiko mittelna gita kusi ong·a. Sir, nangkore iara politically kal·ama ma case ong·na nangin ong·achim? Iako da·o mikkangchi ma·siangaigen, maina judicial system-o chinga raken bebe ra·a, an·chingni court, an·chingni judge-rang ia gimikkon da·o mai kakket, mai kakket ong·ja uko a·gilsakna somoini kri parakangaigen. Uni gimin da·alo ia situation ba ia obostao angko ga·akatanide a·gilsak gimikan ma·sia, uko anga talatna nangjawa. Political ong·ama ong·ja, na·simang sakantian ma·sia. Uni gimin anga iko darangkoba jaksi ote mesokna sikja. Beben Nokgipa Isol an·ching baksa dongaha, Nokgipa Isol ang baksa pangnan dongaha, angko bilake rakkiaha. Sal 33 angko police custody dongenchimoba, angko saksan chipchange dongenchimoba, bi·anichi ia dakgrikaniko ba ia obostako chena gita man·aha, iakosan aganna skai. Acha, acha, sir, nangkore jelo dongmitingo maming harassment-rang ka·a dongchim? Oba rangko anga darangko matnangna sikja. Da·alo anga namgipa gisikko ra·eming re·baenga, tomtomani baksa re·baenga, anga darangkoba ka·onange re·bajaenga. Indiba Garo Hills-na dingtanganiko nanga, an·ching Meghalaya a·dokna dingtanganiko nanga. Ia dingtanganiko ra·bana gita da·alo an·tangko kang·kare kae anga da·alni salo jatna a·songna anga ku·rachakna ska. Sir, na·a ia election-o na·a contest ka·genma? Oe, anga contest ka·gen. Anga contest ka·gen. Anga South Tura-o, angni party-ni dongipa seat-on anga contest ka·gen. Haida anga Chief Minister ming susana nangnaba donga. Aro ia angni party-ni dilgiparangni tik ka·gimin ong·a. Uni gimin anga contest ka·chongmotgen. Ri Bhoi a·jani Byrnihat police-rang sakgni manderangko sonani biscuit jean crore 1-ni gita ong·a, uako niamni kosako badingani gimin rim·aha. Koborko man·ani gitade police-rang koborko man·e uamangko Byrnihat-niko pring 10 bajio rim·na tarisoaha. Uamang Scorpio gari ge·sa AS01 EJ 6407-ko man·aha aro sonani biscuit ge 20 jean crore 1-ni gita ong·a, uako man·aha. Police-rang gariko salgipako aro saksa uano gadogipakoba rim·aha. Rim·a man·gipaoni saksa Abdullah Hussain aro Shanbolang Khaiyong ong·a, aro uamang Ladrymbai Jaintia Hills-oni ong·a. Ia sonani biscuit-ko Ladrymbai-oni Assam-ona badingsrukengachim. Iani kosako case-ko segataha aro police-rang sing·sandianiko dakenga. Budbar salo North East Olympic Games 2022-ni bon·kamgipa salko Meghalaya a·dokni Shillong songjinmao ong·atangaha. Ia kal·susaanio medal bang·bate chee skanggipa position-ko Manipur a·dok man·aha. Uamang 2018-ni NEO Games-oba skanggipa ong·aha aro ia gnigipa NEO Games-oba skanggipani biapko ra·taiaha. Manipur a·dok ge 88 gold, ge 75 silver aro ge 77 bronze medal-rangko man·aha. Assam a·dok gnigipa biapko man·skaha. Uamang ge 79 gold, ge 61 silver aro ge 63 bronze-ko man·aha. Gittamgipa biapko Arunachal Pradesh a·dok man·skaha. Uamang ge 39 gold, ge 36 silver aro ge 37 bronze medal-ko man·aha. Ia game-ko sokchaksogipa Meghalaya a·dok brigipa biapko man·skaha. Skanggipa NEO Games-o Meghalaya a·dok dokgipa biapkosa man·achim aro gold medal ge·gittam mangmangsan man·aiachim. Indiba, ia chang Meghalaya a·dokni kal·susagiparang name kal·aha aro ge 36 gold, ge 35 silver aro ge 78 bronze-ko man·e brigipa biapona ra·doaha. Ia closing ceremony-o bakko ra·giparangoni mongsonggipa sokbagipa aro ia games-ni chief patron-ara Meghalaya a·dokni skotong minister Conrad K Sangma ong·a. Unbaksa bang·bea minister-rang, official-rang, Meghalaya Police-ni Director General aro North East Olympic Association-ni member-rangba bakko ra·angaha. Skotong minister trophy-rangko sualangaha. NEO-ni flag-ko Nagaland-ni Chef de Mission Neyali Angami-na re·baenggipa NEO Games-ko sokachakna on·angaha. Skotong minister agan-ku·patianiko on·mitingo an·tangni kusi ong·aniko parakatangaha. Ua dingtang dingtang a·dokni team-rang gimikkon kusi ong·bee mitelangaha aro congratulate ka·aha. Closing ceremony-ko nambee ong·atangaha aro namnamgipa dolrang gitrangko ring·e an·sengataha. Bon·kamao bomarangko ga·sue so·aha aro uni concert-koba ong·atangaha. Of the second Northeast Olympics 2022. From the arrangements that have been made by the different officials and the different departments and the different teams that have made this games possible, I would also like to congratulate the athletes and the sports person. We have seen that this Northeast Olympics has not only raised the bar in terms of the kind of infrastructure, the kind of arrangements, and the kind of organization that has gone into the organizing of these games, but we have also seen that the athletes and sports person of the Northeast have performed exceptionally well. So many states have done so well in these games. Ian da·alna kobor ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa, khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer, bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. Most people in Madagascar live in undeveloped slums. In the capital, many families have no electricity, sanitation or running water. More than half the population of Madagascar, one of the poorest countries in the world, lives below the poverty line, and many young people try to survive on the streets with odd jobs, exposed to every danger. For these reasons, the service provided by the Salesians at the Notre Dame de Clairvaux Center is providential. Indeed, the case of young Carlos is another paradigmatic example of the suffering of young people and also of the hope and successes operated by the Salesians. The Notre Dame de Clairvaux Center, located near the international airport of Madagascar's capital, Antananarivo, is a work directed by the Sons of Don Bosco that houses more than 100 adolescents and young people between the ages of 12 and 22. The Salesian facility is a home for orphan, at-risk or street children who are offered comprehensive support, medical care, food, clothing, shelter and education. The Salesians' main goal is to offer a chance for a future to each of these minors and young people. To this end, they have a structured and robust schedule of activities and programs for technical and vocational training, automotive mechanics, welding, agriculture, animal husbandry, carpentry and masonry that respond to the skills of the youth and the needs of Malagasy society. While the war in Ukraine has now been going on for almost 9 months, and the cold weather and lack of electricity further threatened the lives of Ukrainian citizens, international Salesian support, carried out with foresight and thanks to the solidarity of so many benefactors, manages to transmit some energy to the population most in need. Since Russia launched a series of attacks on Ukraine's infrastructure, saving electricity has been a part of daily life for thousands of people. Power outages are increasingly common both in public and private lighting. Power outages caused by bombing and technical blockages to try to save as much power as possible so as not to overload the grid. The government has asked citizens to use it sparingly, being careful about the consumption of washing machines and electric stoves, especially during peak times in the morning and evening. According to Ukrainian grid operator Ukrenergo, about 1,000 specialists work around the clock in most difficult conditions and often risk their lives to restore power within hours of the bombing. We can maintain this pace thanks to previously built stocks of necessary equipment. In addition, we receive support from European network operators who are helping us with consumables and equipment to repair and restore our infrastructure facilities, says Volodymyr Kudrytskyi, head of Ukrenergo, in the Australian daily Der Standard. With an educational and charismatic identity-based approach, Salesians have decided to commit themselves to helping educators, families, the media and young people themselves recognize and defuse hate speech, discriminatory and violent messages circulating on social networks and beyond. According to the United Nations reports, a disturbing wave of xenophobia, racism and intolerance is emerging around the world, with a worrying rise in anti-Semitism, hatred of Muslims and persecution of Christians. There is also a simultaneous increase in bullying, cyberbullying and other discriminatory behavior, also fueled by the spread of social networks and the possibility of anonymity. In this regard, Pope Francis pointed out that social aggression finds in mobile devices and computers an unparalleled space for expansion. So-called hate speech poses a threat to social stability and peace. And precisely in response to this, to help provide a tool for reflection, especially for young people, on the issue of hate speech and related human rights violations, the Salesians through Don Bosco International, DBI, the body that represents the Salesian congregation to the institutions of the European Union, launched the No to Hate Speech campaign. In 2022, the Youth Missionary Volunteer Service Project of the Salesian Family, VJMFS in Spanish, turned 50, and the Salesian Province Sacred Heart of Jesus of Ecuador celebrated this anniversary Saturday, 12th November, with the Eucharist at the Shrine of Mary Help of Christians, El Girón, in the city of Quito. Volunteers, former volunteers, Volunteers Forever, VPS, and groups of the Salesian Family gathered to thank God for the path of service they have followed. Father Francisco Sanchez, ECU Provincial, presided over the Mass and in his homily told the young people present that volunteering is just a step, a stepping stone in the proposal that God has for their life. He wants much more. He wants you active in society. He wants you to build it, to guide it. He wants you in the church, in the Salesian Family, sharing Don Bosco's charism and mission. He wants you, as Don Bosco said, happy in time and eternity. At the end of the Eucharist, a cultural event was organized in the gymnasium of the Salesian Polytechnic University, where the official anthem of the VJMFS was sung and various artistic performances were staged by the young people themselves. Furthermore, a commemorative gift was given to the Salesians, to the Daughters of Mary Help of Christians, to the Daughters of the Sacred Heart of Jesus and Mary, and to the laity who were part of the animation teams of the VJMFS project. On the eve of the first celebration of Mr. Artemide Zatti as the new canonized saint last November 12, the Salesians of Samoa praised God with the priestly ordination of Father Antonio Lilia in their parish church of Falealupo on the island of Savai'i in Samoa. Antonio was ordained a priest by the laying on of hands and consecratory prayer of Monsignor Alapati Lui Mataeliga, Archbishop of Samoa-Apia. The day following his ordination, Don Antonio celebrated the Mass of Thanksgiving jointly with the feast of Saint Artemide Zatti in his local parish church in the presence of many families, friends and religious. So, viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh, sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long. Sam pisa u Myntri Rangbah ha ki trai khyndew kiba pynneh ïa ki dieng ki siej. Hato ïakhun North East Olympic Games ki kyrtong Conrad, Banteidor bad Prestone? Khot ka Nongpoh Sports and Cultural Association ïa ki samla Ri Bhoi sha ka Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Bad la ai bor tang shipor ïa ki nongkitkam ka Achik Holistic Awakening Movement, Adokgre. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la sam pisa lyngba ki cheque Payment of Ecosystem Services, PES, sha ki trai khyndew kiba la mynjur ban pynneh ïa ki dieng ki siej ha ki jaka jong ki na ka bynta 5 snem nangne sha khmat. Ki longïing kiba don khyndew 5 hektar shaneng ki lah ban tyrwa ba ki kloi ban ïasoi bad teh soskular na ka bynta 5 snem ba kin ym pom ïa ki dieng ha ki jaka jong ki. Na ka liang ka sorkar kan siew 15000 tyngka shi hektar man ka snem kum ka jingpynshlur ïa kane ka jingtyngkai jong ki ïa ki dieng ki siej kiba ïeng ha ki jaka jong ki. La mana ruh ïa ki trai khyndew ban pynngat dieng ha kine ki 5 snem ba la ïateh soskular. Ka sorkar ka la mang 50 klur tyngka ha kane ka snem na ka bynta kane ka jingthmu. U Myntri Rangbah u la sam ïa ki cheque sha ki longïing ha ka 17 tarik Naiwieng ha District Auditorium Tura, ha kaba la don lang ki nongsynshar ka district, CEM ka GHADC Albinush R Marak, ki ophisar na ka Forest Department, Tura Municipal Board bad ki nokma na ki elaka kiba na ka West Garo Hills District. Anga changsatai na·simang sakantikon ia program-ona re·baanina anga gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikon anga mitela. Aro ia program-ni gamchataniko na·simang sakantian u·ina nanga. Maina jeko anga da·sio a·bachengo na·simangna aganengachim, ia program-o pangchake an·chingni Garo Hills-ni aro Meghalaya State-ni dingtang dingtang bakrango donggipa Community Reserve Forest-rangko nirokna, iarangko name rakkina aro iarangna simsakna da·alo ia dal·begipa program-ko Meghalaya government a·bachengataha. Unigimin iako successful an·ching ong·atna nanggen. Maina ian an·chingni environmental issues-rangko kragitan handle ka·na ia program namen gamchata. Unigimin environmentally, an·chingni global warming issues-rangko aro dingtang dingtang environment issues-rangko komiatna ba uani impact-rangko komiatna ia Green Scheme ba Green Meghalaya program namen gamchatbegipa program ge·sa ong·gen. Ka long kaei kaei kaba ithamula haduh katta katta ba ka sorkar Meghalaya bad ka Meghalaya State Olympic Association ki la pyndonkam ïa ka jingwan jong ka North East Olympic Games, NEOG, ban pyni paidbah da kaba tah ha ki surok, ki lad, ki dong bad ki kyndong kynshrot ka sor Shillong ïa ki dur ki dar, tang ïa ki lai ngut ki nongïakhun bad nongaireng kiba kynthup ïa u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ki kam pynroi Sports u Bah Banteidor Lyngdoh bad u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong. Shano jah ki dur ki dar jong ki nongïalehkai ka jylla, balei ym pyni pyrthei ïa ki dur ki dar jong ki ha kum kane ka juk pahuh? Don ka jaka ïa kiei kiei baroh. Ka Nongpoh Sports and Cultural Association, NSCA, mynta ka sngi ka 17 tarik Naiwieng ka la pynbna ba kan pynlong ïa ka lympung ïalehkai basketball ba la tip kum ka Nongpoh Sports and Cultural Association Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Ki nongpynïaid ki la pynbna ba tang ki team kiba na Ri Bhoi District yn shah bad ailad ban ïakhun ha kane ka lympung. Yn ai buskit pisa ïa ki nongjop. Kane ka lympung kan sdang naduh ka 10 tarik Nohprah haduh ka 20 tarik Nohprah 2022 ha madan basketball Sajer bad ha Saint Paul's Basketball Court. Ki nongpynïaid ka Nongpoh Sports and Cultural Association ki la pynbna ba ïa ki form lah ban ïoh na ophis u Rangbah Shnong ka Nongpoh Proper. Ka tarik ba khatduh ban pynpoi ïa ki form kan long ha lane shwa ka 5 tarik u Nohprah 2022. Nga kyrpad ïa baroh ki team bad ki club ba kin sngewbha ban shim bynta khnang ba ngin da ïoh ban jied ïa ki khynnah kiban mih khmat na ka bynta kane ka Nongpoh ha kano kano ki bynta jong ki district, khamtam lei ha Shillong ne ha kiwei kiwei ki bynta. Ba kane ka basketball hapoh kine ki sngi ka la ai jingmyntoi shibun bha ïa ki khynnah. Te ngan ym kren bun bad baroh ki rules bad ki regulation hangne ngin sa ai, ynda ngi la dep ïoh ïa baroh ki list jong ki player kiban wan shim bynta. U President ka Achik Holistic Awakening Movement u George P Momin u la pynskhem ïa kine ki nongkitkam jong ka thaiñ Adokgre na ka bynta 6 bnai kiba kynthup ïa u Marchbon R Marak, President, Tengkam R Sangma, Vice President, Hemant A Sangma, General Secretary, Bedinova R Marak, Assistant General Secretary, bad 52 ngut ki Executive Member. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. There's a powerful feeling, the weight is in the air. Maybe I can't, I'm speaking to myself. Maybe I won't, I'm just tired of it all. I'm hearing the chorus, just a wild old song. In the inner voice between me, can you play there? That's what you see. The eight states of the Northeast, Arunachal, Assam, Manipur, Meghalaya. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o rimchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang, Tura MDC Bernard Marakko jeloni wataha, Byrnihat Police sonani biscuit-ko man·a, North East Olympic Games 2022-ko matchotata. Chu·gimikgipa koborrang, Budbaro Tura MDC aro BJP-ni dilgipa Bernard Marakko jeloni wataha, BJP-ni me·chikma dolrang name katchae rimchaksoaniko dakangaha. Bernard Marakni kobor ra·timgiparangna an·tangni kusi ong·aniko agananga aro kakket pangnan chea ine agandapangaha. Ua Isolko uani bi·chakaniko knachakanina mitele agananga aro uana chakgiparang Prime Minister Narendra Modi, Rajnath Singh, Ernest Mawrie, Chuba Ao, Sanbor Shullai aro a·dokni gipin BJP dilgiparangkoba mitelangaha. Bernard Marak re·baenggipa 2023 election-o South Turana contest ka·anggen ine parakatangaha. MDC Bernard Marak Sombar salo Meghalaya High Court-oni bail ka·ako man·a. Bernard Marakni kosako farmhouse aro bi·sarangko namgija kam ka·dila ine tol·e potragipani gimin, mamung sakki dongjani gimino Bernard Marakko Single Bench of Justice W Diengdoh uako wataha. Sakantin bi·engachim, maina je obosta ong·aha, ia ong·na nangjachim. Indiba je ong·aha, iko Nokgipaoniko ra·chaka. Dege ia angni custody donga gimik Nokgipao bi·aha, mongsongbate A·chik a·songni dingtanganina aro A·chik a·songni tangdoanina ine bi·aha. Aro da·alo an·ching nikna man·enga, kakket pangnan chetelaia. Uni dingtangmancha da·alni salo anga Nokgipa Isolko mitelan baksana, aro pilak chini party-ni dilgiparang, chini party-o kam ka·enggipa manderang, aro angna chotchanggija bi·chakgipa sakantiko da·alo mitelna gita sika. Maina ia da·al jakete long·ani ming 28 case-ko angni kosako uamang list-ko mesokaha. Indiba da·alo sakantini chotchanggija bi·anichi da·alo angko release ka·na gita man·aha. Uni gimin Isolko mitelan baksana ia dilgipa sakantiko aro angni supporter sakantiko, party-ni dilgipa aro chotchanggija angna bi·chakgipa sakantiko mitelna gita kusi ong·a. Sir, nangkore iara politically kal·a ma, case ong·na nangan ong·achim? Iako da·o mikkangchi ma·siangaigen, maina judicial system-o chinga raken bebe ra·a. An·chingni court, an·chingni judge-rang ia gimikkon da·o mai kaket, mai kaket ong·ja uko a·gilsakna somoini kri parakangaigen. Uni gimin da·alo ia situation ba ia obostani, ia obostao angko ga·akatanide a·gilsak gimikan ma·sia, uko anga talatna nangjawa. Political ong·ama ong·ja, na·simang sakantian ma·sia. Uni gimin anga iko darangkoba jaksi ote mesokna sikja. Indiba Nokgipa Isol an·ching baksa dongaha, Nokgipa Isol ang baksa pangnan dongaha, angko bilake rakkiaha, sal 33 angko police custody dongenchimoba, angko saksan chipchange dongenchimoba, bi·anichi ia dakgrikaniko ba ia obostako chena gita man·aha, iakosan agana skaia. Acha, sir, nangkore jail-o dongmitingo maming harassment-rang ka·a dongachim? Uabarangko anga darangko matnangna sikja. Da·alo anga namgipa gisikko ra·eming re·baenga, tomtomani baksa re·baenga, anga darangkoba ka·o nange re·bajaenga. Indiba Garo Hills-na dingtanganiko nanga, an·ching Meghalaya a·dokna dingtanganiko nanga. Ia dingtanganiko ra·bana gita da·alo an·tangko kangkare kae anga da·alni salo jatna a·songna anga ku·rachakna ska. Sir, na·a ia election-na contest ka·genma? Awe, anga contest ka·gen. Anga contest ka·gen. Anga South Tura-o, angni party-ni dongipa seat-on anga contest ka·gen. Haida anga Chief Minister ming susana nangnaba donga. Aro ia angni party-ni dilgiparangni tik ka·gimin ong·a. Uni gimin anga contest ka·chongmotgen. Ri Bhoi a·jani Byrnihat police-rang sakgni manderangko sonani biscuit jean crore-sani gita ong·a, uako niamni kosako badingani gimin rim·aha. Koborko man·ani gitade police-rang koborko man·e uamangko Byrnihat-niko pring 10 bajio rim·na tarisoaha. Uamang Scorpio gari ge·sa AS01 EJ 6407-ko man·aha aro sonani biscuit ge 20 jean crore-sani gita ong·a, uako man·aha. Police-rang gariko salgipako aro saksa uano gadogipakoba rim·aha. Rim·a man·gipaoni saksa Abdullah Hussain aro Shanborlang Khayong ong·a, aro uamang Ladrymbai Jaintia Hills-oni ong·a. Ia sonani biscuit-ko Ladrymbai-oni Assam-ona badingsrukengachim, iani kosako case-ko segataha, aro police-rang singsandianiko dakenga. Budbar salo North East Olympic Games 2022-ni bon·kamgipa salko Meghalaya a·dokni Shillong songjinmao ong·atangaha. Ia kal·susaanio medal bang·bate chee skanggipa position-ko Manipur a·dok man·aha. Uamang 2018-ni NEO Games-oba skanggipa ong·aha aro ia gnigipa NEO Games-oba skanggipani biapko ra·taiaha. Manipur a·dok ge 88 gold, ge 75 silver aro ge 77 bronze medal-rangko man·aha. Assam a·dok gnigipa biapko man·skaha. Uamang ge 79 gold, ge 61 silver aro ge 63 bronze-ko man·aha. Gittamgipa biapko Arunachal Pradesh a·dok man·skaha. Uamang ge 39 gold, ge 36 silver aro ge 37 bronze medal-ko man·aha. Ia game-ko sokchaksogipa Meghalaya a·dok brigipa biapko man·skaha. Skanggipa NEO Games-o Meghalaya a·dok dokgipa biapkosa man·achim aro gold medal ge·gittam mangmangsan man·aiachim. Indiba, ia chang Meghalaya a·dokni kal·susagiparang name kal·aha aro ge 36 gold, ge 35 silver aro ge 78 bronze-ko man·e brigipa biapona ra·doaha. Ia closing ceremony-o bakko ra·giparangoni mongsonggipa sokbagipa aro ia Games-ni Chief Patron-ara Meghalaya a·dokni Skotong Minister Conrad K. Sangma ong·a. Unbaksa bang·bea minister-rang, official-rang, Meghalaya Police-ni Director General aro North East Olympic Association-ni member-rangba bakko ra·angaha. Skotong Minister trophy-rangko sualangaha. NEO-ni flag-ko Nagaland-ni Chef de Mission Neyali Angami-na re·baenggipa NEO Games-ko sokchakna on·angaha. Skotong Minister agan-ku·patianiko on·mitingo an·tangni kusi ong·aniko parakatangaha. Ua dingtang dingtang a·dokni team-rang gimikkon kusi ong·bee mitelangaha aro congratulate ka·aha. Closing ceremony-ko nambee ong·atangaha aro namnamgipa dolrang gitrangko ring·e an·sengataha. Bon·kamao bomarangko ga·sue so·aha aro unikoa concert-koba ong·atangaha. Of the second Northeast Olympics 2022. From the arrangements that have been made by the different officials and the different departments and the different teams that have made this games possible, I would also like to congratulate the athletes and the sports person. We have seen that this Northeast Olympics has not only raised the bar in terms of The kind of infrastructure, the kind of arrangements, and the kind of organization that has gone into the organizing of these games, but we have also seen that the athletes and sportspersons of the Northeast have performed exceptionally well. So many states have done so well in these games. Ian dal·a kobor ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh ïa. Khamtam kito ki ba la trei, ki ba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh ïa, bad kito ki khynnah ki ba trei ha ki sngi poh ïa. Ale wan pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. Most people in Madagascar live in undeveloped slums. In the capital, many families have no electricity, sanitation or running water. More than half the population of Madagascar, one of the poorest countries in the world, lives below the poverty line, and many young people try to survive on the streets with odd jobs, exposed to every danger. For these reasons, the service provided by the Salesians at the Notre Dame de Clairvaux Center is providential. Indeed, the case of young Carlos is another paradigmatic example of the suffering of young people and also of the hope and successes operated by the Salesians. The Notre Dame de Clairvaux Center, located near the international airport of Madagascar's capital, Antananarivo, is a work directed by the Sons of Don Bosco that houses more than 100 adolescents and young people between the ages of 12 and 22. The Salesian facility is a home for orphan, at-risk or street children who are offered comprehensive support, medical care, food, clothing, shelter and education. The Salesians' main goal is to offer a chance for a future to each of these minors and young people. To this end, they have a structured and robust schedule of activities and programs for technical and vocational training, automotive mechanics, welding, agriculture, animal husbandry, carpentry and masonry that respond to the skills of the youth and the needs of Malagasy society. While the war in Ukraine has now been going on for almost 9 months, and the cold weather and lack of electricity further threatened the lives of Ukrainian citizens, international Salesian support, carried out with foresight and thanks to the solidarity of so many benefactors, manages to transmit some energy to the population most in need. Since Russia launched a series of attacks on Ukraine's infrastructure, saving electricity has been a part of daily life for thousands of people. Power outages are increasingly common both in public and private lighting, power outages caused by bombing and technical blockages to try to save as much power as possible so as not to overload the grid. The government has asked citizens to use it sparingly, being careful about the consumption of washing machines and electric stoves, especially during peak times in the morning and evening. According to Ukrainian grid operator Ukrenergo, about 1,000 specialists work around the clock in most difficult conditions and often risk their lives to restore power within hours of the bombing. We can maintain this pace thanks to previously built stocks of necessary equipment. In addition, we receive support from European network operators who are helping us with consumables and equipment to repair and restore our infrastructure facilities, says Volodymyr Kudrytskyi, head of Ukrenergo, in the Australian daily Der Standard. With an educational and charismatic identity-based approach, Salesians have decided to commit themselves to helping educators, families, the media and young people themselves recognize and defuse hate speech, discriminatory and violent messages circulating on social networks and beyond. According to the United Nations reports, a disturbing wave of xenophobia, racism and intolerance is emerging around the world, with a worrying rise in anti-Semitism, hatred of Muslims and persecution of Christians. There is also a simultaneous increase in bullying, cyberbullying and other discriminatory behavior, also fueled by the spread of social networks and the possibility of anonymity. In this regard, Pope Francis pointed out that social aggression finds in mobile devices and computers an unparalleled space for expansion. So-called hate speech poses a threat to social stability and peace. And precisely in response to this, to help provide a tool for reflection, especially for young people, on the issue of hate speech and related human rights violations, the Salesians through Don Bosco International, DBI, the body that represents the Salesian congregation to the institutions of the European Union, launched the No to Hate Speech campaign. In 2022, the Youth Missionary Volunteer Service Project of the Salesian Family, VJMFS in Spanish, turned 50, and the Salesian Province Sacred Heart of Jesus of Ecuador celebrated this anniversary Saturday, 12th November, with the Eucharist at the Shrine of Mary Help of Christians, El Girón, in the city of Quito. Volunteers, former volunteers, Volunteers Forever, VPS, and groups of the Salesian family gathered to thank God for the path of service they have followed. Father Francisco Sánchez, ECU Provincial, presided over the Mass and in his homily told the young people present that volunteering is just a step, a stepping stone in the proposal that God has for their life. He wants much more. He wants you active in society. He wants you to build it, to guide it. He wants you in the Church, in the Salesian family, sharing Don Bosco's charism and mission. He wants you, as Don Bosco said, happy in time and eternity. At the end of the Eucharist, a cultural event was organized in the gymnasium of the Salesian Polytechnic University, where the official anthem of the VJMFS was sung and various artistic performances were staged by the young people themselves. Furthermore, a commemorative gift was given to the Salesians, to the Daughters of Mary Help of Christians, to the Daughters of the Sacred Heart of Jesus and Mary, and to the laity who were part of the animation teams of the VJMFS project. On the eve of the first celebration of Mr. Artemide Zatti as the new canonized saint last November 12, the Salesians of Samoa praised God with the priestly ordination of Father Atonio Lealea in their parish church of Falealupo on the island of Savai'i in Samoa. Atonio was ordained a priest by the laying on of hands and consecratory prayer of Monsignor Alapati Lui Mataeliga, Archbishop of Samoa-Apia. The day following his ordination, Don Atonio celebrated the Mass of Thanksgiving jointly with the feast of Saint Artemide Zatti in his local parish church in the presence of many families, friends and religious. So, viewers, with that we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh, sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Sam pisa u Myntri Rangbah ha ki trai khyndew kiba pynneh ïa ki dieng ki siej. Hato ïakhun North East Olympic Games ki kyrtong Conrad, Banteidor bad Prestone? Khot ka Nongpoh Sports and Cultural Association ïa ki samla Ri Bhoi sha ka Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Bad la ai bor tang shipor ïa ki nongkitkam ka A·chik Holistic Awakening Movement, Adokgre. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la sam pisa lyngba ki cheque Payment of Ecosystem Services, PES, sha ki trai khyndew kiba la mynjur ban pynneh ïa ki dieng ki siej ha ki jaka jong ki na ka bynta 5 snem nangne sha khmat. Ki longïing kiba don khyndew 5 hektar shaneng ki lah ban tyrwa ba ki kloi ban ïasoi bad teh soskular na ka bynta 5 snem ba kin ym pom ïa ki dieng ha ki jaka jong ki. Na ka liang ka sorkar kan siew 15,000 tyngka shi hektar man ka snem kum ka jingpynshlur ïa kane ka jingtyngkai jong ki ïa ki dieng ki siej kiba ïeng ha ki jaka jong ki. La mana ruh ïa ki trai khyndew ban pynngat dieng ha kine ki 5 snem ba la ïateh soskular. Ka sorkar ka la mang 50 klur tyngka ha kane ka snem na ka bynta kane ka jingthmu. U Myntri Rangbah u la sam ïa ki cheque sha ki longïing ha ka 17 tarik Naiwieng ha District Auditorium Tura, ha kaba la don lang ki nongsynshar ka district, CEM ka GHADC Albinush R Marak, ki ophisar na ka Forest Department, Tura Municipal Board bad ki nokma na ki elaka kiba na ka West Garo Hills District. Anga changsatai na·simang sakantikon ia program-ona re·baanina anga gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikon anga mitela. Aro ia program-ni gamchataniko na·simang sakantian u·ina nanga. Maina jeko anga da·sio a·bachengo na·simangna aganengachim, ia program-o pangchake an·chingni Garo Hills-ni aro Meghalaya State-ni dingtang dingtang bakrango donggipa Community Reserve Forest-rangko nirokna, iarangko name rakkina aro iarangna simsakna da·alo ia dal·begipa program-ko Meghalaya government a·bachengataha. Unigimin iako successful an·ching ong·atna nanggen. Maina ian an·chingni environmental issues-rangko kragitan handle ka·na ia program namen gamchata. Unigimin environmentally, an·chingni global warming issues-rangko aro dingtang dingtang environment issues-rangko komiatna ba uani impact-rangko komiatna ia Green Scheme ba Green Meghalaya program namen gamchatbegipa program ge·sa ong·gen. Ka long kaei kaei kaba ithamula haduh katta katta ba ka sorkar Meghalaya bad ka Meghalaya State Olympic Association ki la pyndonkam ïa ka jingwan jong ka North East Olympic Games, NEOG, ban pyni paidbah da kaba taban ha ki surok, ki lad, ki dong bad ki kyndong kynshrot ka sor Shillong ïa ki dur ki dar, tang ïa ki lai ngut ki nongïakhun bad nongai ring kiba kynthup ïa u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ki kam pynroi Sports u Bah Banteidor Lyngdoh bad u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong. Shano jah ki dur ki dar jong ki nongïalehkai ka jylla, balei ym pyni pyrthei ïa ki dur ki dar jong ki ha kum kane ka juk pahuh. Don ka jaka ïa kiei kiei baroh. Ka Nongpoh Sports and Cultural Association, NSCA, mynta ka sngi ka 17 tarik Naiwieng ka la pynbna ba kan pynlong ïa ka lympung ïalehkai basketball ba la tip kum ka Nongpoh Sports and Cultural Association Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Ki nongpynïaid ki la pynbna ba tang ki team kiba na Ri Bhoi District yn shah bad ailad ban ïakhun ha kane ka lympung. Yn ai buskit pisa ïa ki nongjop. Kane ka lympung kan sdang naduh ka 10 tarik Nohprah haduh ka 20 tarik Nohprah 2022 ha madan basketball Sajer bad ha Saint Paul's Basketball Court. Ki nongpynïaid ka Nongpoh Sports and Cultural Association ki la pynbna ba ïa ki form lah ban ïoh na ophis u Rangbah Shnong ka Nongpoh Proper. Ka tarik ba khatduh ban pynpoi ïa ki form kan long ha lane shwa ka 5 tarik u Nohprah 2022. Nga kyrpad ïa baroh ki team bad ki club ba kin sngewbha ban shim bynta khnang ba ngin da ïoh ban jied ïa ki khynnah ki ban mihkhmat na ka bynta kane ka Nongpoh ha kano kano ki bynta jong ki district, khamtam lei ha Shillong ne ha kiwei kiwei ki bynta. Ba kane ka basketball hapoh kine ki sngi ka la ai jingmyntoi shibun bha ïa ki khynnah. Te ngan ym kren bun bad baroh ki rules bad ki regulation hangne ngin sa ai ynda ngi la dep ïoh ïa baroh ki list jong ki player ki ban wan shim bynta. U President ka A·chik Holistic Awakening Movement u George P Momin u la pynskhem ïa kine ki nongkitkam jong ka thaiñ Adokgre na ka bynta 6 bnai kiba kynthup ïa u Machbon R Marak, President, Tengkam R Sangma, Vice President, Hemant A Sangma, General Secretary, Bedinova R Marak, Assistant General Secretary, bad 52 ngut ki Executive Member. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. There's a powerful feeling, the weight is in the air. Maybe I can't, I'm speaking to myself. Maybe I won't, I'm just tired of it all. I'm getting rich, just so I don't fall. In the inner voice between me, can you play the what you see? Getting the train, slip it today, but it's really, but it's safe. Eight states of the Northeast, Arunachal, Assam, Manipur, Meghalaya. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o rimchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang, Tura MDC Bernard Marakko jail-oni wataha, Byrnihat Police sonani biscuit-ko man·a, North East Olympic Games 2022-ko matchotata. Chu·gimikgipa koborrang, Budbaro Tura MDC aro BJP-ni dilgipa Bernard Marakko jail-oni wataha, BJP-ni me·chikma dolrang name katchae rimchaksoaniko dakangaha. Bernard Marakni kobor ra·timgiparangna an·tangni kusi ong·aniko agananga, aro kakket pangnan chea ine agandapangaha. Ua Isolko uani bi·chakaniko knachakanina mittele agananga, aro uana chakgiparang Prime Minister Narendra Modi, Rajnath Singh, Ernest Mawrie, Chuba Ao, Sanbor Shullai aro a·dokni gipin BJP dilgiparangkoba mittelangaha. Bernard Marak re·baenggipa 2023 election-o South Turana contest ka·anggen ine parakatangaha. MDC Bernard Marak, Sombar salo Meghalaya High Court-oni bail ka·ako man·a. Bernard Marakni kosako farmhouse aro bi·sarangko namgija kam ka·dila ine tol·e potragipani gimin, mamung sakki dongjani gimino Bernard Marakko Single Bench of Justice W Diengdoh uako wataha. Sakantian bi·engachim, maina je obosta ong·aha, ia ong·na nangjachim. Indiba je ong·aha, iko Nokgipaoniko ra·chaka. Dege ia angni custody donga gimik nokgipao bi·aha, mongsongbate A·chik a·songni dingtanganina, aro A·chik a·songni tangdoanina ine bi·aha. Aro da·al an·ching nikna man·enga, kakket pangnan chetelaia. Uni dingtangmancha da·alni salo anga nokgipa Isolko mitelan baksana, aro pilak chingni partyni dilgiparang, chingni partyo kam ka·enggipa manderang, aro angna chotchanggija bi·chakgipa sakantiko da·alo mitelna gita ska. Maina ia da·al jakete longani ming 28 case-ko angni kosako uamang list-ko mesokaha. Indiba da·alo sakantini chotchanggija bi·anichi da·alo angko release ka·na gita man·aha. Uni gimin Isolko mitelan baksana ia dilgipa sakantiko aro angni supporter sakantiko, partyni dilgipa aro chotchanggija angna bi·chakgipa sakantiko mitelna gita kusi ong·a. Sir, nang·kore iara politically kal·ama ma case ong·na nangen ong·achim? Iako da·o mikkangchi ma·siangaigen, maina judicial system-o chinga raken bebera·a. An·chingni court, an·chingni judge-rang ia gimikkon da·o mai kakket, mai kakket ong·ja uko a·gilsakna somoini kri parakangaigen. Uni gimin da·alo ia situation ba ia obostani, ia obostao angko ga·akatanide a·gilsak gimikan ma·sia, uko anga talatna nangjawa. Political ong·ama ong·ja, na·simang sakantian ma·sia. Uni gimin anga iko darangkoba jaksi ote mesokna sikja. Beben nokgipa Isol an·ching baksa dongaha, nokgipa Isol ang baksa pangnan dongaha, angko bilake rakkiaha, sal 33 angko police custody donengchimoba, angko saksan chipchange donengchimoba, bi·anichi ia dakgrikaniko ba ia obostako chena gita man·aha, iakosan agana skaia. Acha, sir, nang·kore jail-o dongmitingo mamung harassment-rang ka·a dongjam? Uarangko anga darangko matnangna sikja. Da·alo anga namgipa gisikko ra·emung re·baenga, tom·tomani baksa re·baenga, anga darangkoba ka·onange re·bajaenga. Indiba Garo Hills-na dingtanganiko nanga, an·ching Meghalaya a·dokna dingtanganiko nanga. Ia dingtanganiko ra·bana gita da·alo an·tangko kangkare kae anga da·alni salo jatna a·songna ku·rachakna ska. Sir, na·a ia election-na contest ka·genma? Awe, anga contest ka·gen. Anga contest ka·gen. Anga South Tura-o, angni party-ni dongipa seat-on anga contest ka·gen. Haida anga Chief Minister-ming susana nangnaba donga. Aro ia angni party-ni dilgiparangni tik ka·gimin ong·a. Uni gimin anga contest ka·chongmotgen. Ri-Bhoi a·jani Byrnihat police-rang sakgni manderangko sonani biscuit jean crore 1-ni gita ong·a, uako niamni kosako badingani gimin rim·aha. Koborko man·ani gitade police-rang koborko man·e uamangko Byrnihat-niko pring 10 bajio rim·na tarisoaha. Uamang Scorpio gari ge·sa AS 01 EJ 6407-ko man·aha aro sonani biscuit ge·20 jean crore 1-ni gita ong·a, uako man·aha. Police-rang gariko salgipako aro saksa uano gadogipakoba rim·a. Rim·a man·gipaoni saksa Abdullah Hussain aro Shanbolang Khaiyong ong·a, aro uamang Ladrymbai Jaintia Hills-oni ong·a. Ia sonani biscuit-ko Ladrymbai-oni Assam-ona badingsrukengachim, iani kosako case-ko segataha, aro police-rang sing·sandianiko dakenga. Budbar salo North East Olympic Games 2022-ni bon·kamgipa salko Meghalaya a·dokni Shillong songjinmao ong·atangaha. Ia kal·susaanio medal bang·bate chee skanggipa position-ko Manipur a·dok man·aha. Uamang 2018-ni NEO Games-oba skanggipa ong·aha aro ia gnigipa NEO Games-oba skanggipani biapko ra·taiaha. Manipur a·dok ge·88 gold, ge·75 silver aro ge·77 bronze medal-rangko man·aha. Assam a·dok gnigipa biapko man·skaha. Uamang ge·79 gold, ge·61 silver aro ge·63 bronze-ko man·aha. Gittamgipa biapo Arunachal Pradesh a·dok man·skaha. Uamang ge·39 gold, ge·36 silver aro ge·37 bronze medal-ko man·aha. Ia game-ko sokchaksogipa Meghalaya a·dok brigipa biapko man·skaha. Skanggipa NEO Games-o Meghalaya a·dok dokgipa biapkosa man·achim aro gold medal ge·gittam mangmangsan man·aiachim. Indiba, ia chang Meghalaya a·dokni kal·susagiparang name kal·aha aro ge·36 gold, ge·35 silver aro ge·78 bronze-ko man·e brigipa biapona ra·doaha. Ia closing ceremony-o bakko ra·giparangoni mongsonggipa sokbagipa aro ia games-ni chief patron-ara Meghalaya a·dokni skotong minister Conrad K Sangma ong·a. Unbaksa bang·bea minister-rang, official-rang, Meghalaya Police-ni Director General aro North East Olympic Association-ni member-rangba bakko ra·angaha. Skotong minister trophy-rangko sualangaha. NEO-ni flag-ko Nagaland-ni Chef de Mission Neyali Angami-na re·baenggipa NEO Games-ko sokchakna on·angaha. Skotong minister aganna ku·patianiko on·mitingo an·tangni kusi ong·aniko parakatangaha. Ua dingtang dingtang a·dokni team-rang gimikkon kusi ong·bee mitelangaha aro congratulate ka·aha. Closing ceremony-ko nambee ong·atangaha aro namnamgipa dolrang gitrangko ring·e an·sengataha. Bon·kamao bomarangko ga·sue so·aha aro uni concert-koba ong·atangaha. Of the second Northeast Olympics 2022. From the arrangements that have been made by the different officials and the different departments and the different teams that have made this games possible, I would also like to congratulate the athletes and the sportsperson. We have seen that this Northeast Olympics has not only raised the bar in terms of the kind of infrastructure, the kind of arrangements, and the kind of organization that has gone into the organizing of these games. But we have also seen that the athletes and sportspersons of the Northeast have performed exceptionally well. So many states have done so well in these games. Ian dal·a kobor ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer, bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. Most people in Madagascar live in undeveloped slums. In the capital, many families have no electricity, sanitation or running water. More than half the population of Madagascar, one of the poorest countries in the world, lives below the poverty line, and many young people try to survive on the streets with odd jobs, exposed to every danger. For these reasons, the service provided by the Salesians at the Notre Dame de Clairvaux Center is providential. Indeed, the case of young Carlos is another paradigmatic example of the suffering of young people and also of the hope and successes operated by the Salesians. The Notre Dame de Clairvaux Center, located near the international airport of Madagascar's capital, Antananarivo, is a work directed by the Sons of Don Bosco that houses more than 100 adolescents and young people between the ages of 12 and 22. The Salesian facility is a home for orphan, at-risk or street children who are offered comprehensive support, medical care, food, clothing, shelter and education. The Salesians' main goal is to offer a chance for a future to each of these minors and young people. To this end, they have a structured and robust schedule of activities and programs for technical and vocational training, automotive mechanics, welding, agriculture, animal husbandry, carpentry and masonry that respond to the skills of the youth and the needs of Malagasy society. While the war in Ukraine has now been going on for almost 9 months, and the cold weather and lack of electricity further threatened the lives of Ukrainian citizens, international Salesian support, carried out with foresight and thanks to the solidarity of so many benefactors, manages to transmit some energy to the population most in need. Since Russia launched a series of attacks on Ukraine's infrastructure, saving electricity has been a part of daily life for thousands of people. Power outages are increasingly common both in public and private lighting. Power outages caused by bombing and technical blockages to try to save as much power as possible so as not to overload the grid. The government has asked citizens to use it sparingly, being careful about the consumption of washing machines and electric stoves, especially during peak times in the morning and evening. According to Ukrainian grid operator Ukrenergo, about 1,000 specialists work around the clock in most difficult conditions and often risk their lives to restore power within hours of the bombing. We can maintain this pace thanks to previously built stocks of necessary equipment. In addition, we receive support from European network operators who are helping us with consumables and equipment to repair and restore our infrastructure facilities, says Volodymyr Kudrytskyi, head of Ukrenergo, in the Australian daily Der Standard. With an educational and charismatic identity-based approach, Salesians have decided to commit themselves to helping educators, families, the media and young people themselves recognize and defuse hate speech, discriminatory and violent messages circulating on social networks and beyond. According to the United Nations reports, a disturbing wave of xenophobia, racism and intolerance is emerging around the world, with a worrying rise in anti-Semitism, hatred of Muslims and persecution of Christians. There is also a simultaneous increase in bullying, cyberbullying, and other discriminatory behavior, also fueled by the spirit of social networks and the possibility of anonymity. In this regard, Pope Francis pointed out that social aggression finds in mobile devices and computers an unparalleled space for expansion. So-called hate speech poses a threat to social stability and peace. And precisely in response to this, to help provide a tool for reflection, especially for young people, on the issue of hate speech and related human rights violations, the Salesians through Don Bosco International, DBI, the body that represents the Salesian congregation to the institutions of the European Union, launched the No to Hate Speech campaign. In 2022, the Youth Missionary Volunteer Service Project of the Salesian Family, VJMFS in Spanish, turned 50, and the Salesian Province Sacred Heart of Jesus of Ecuador celebrated this anniversary Saturday, 12th November, with the Eucharist at the Shrine of Mary Help of Christians, El Girón, in the city of Quito. Volunteers, former volunteers, Volunteers Forever, VPS, and groups of the Salesian Family gathered to thank God for the path of service they have followed. Father Francisco Sanchez, ECU Provincial, presided over the Mass and in his homily told the young people present that volunteering is just a step, a stepping stone in the proposal that God has for their life. He wants much more. He wants you active in society. He wants you to build it, to guide it. He wants you in the church, in the Salesian Family, sharing Don Bosco's charism and mission. He wants you, as Don Bosco said, happy in time and eternity. At the end of the Eucharist, a cultural event was organized in the gymnasium of the Salesian Polytechnic University, where the official anthem of the VJMFS was sung and various artistic performances were staged by the young people themselves. Furthermore, a commemorative gift was given to the Salesians, to the Daughters of Mary Help of Christians, to the Daughters of the Sacred Heart of Jesus and Mary, and to the laity who were part of the animation teams of the VJMFS project. On the eve of the first celebration of Mr. Artemide Zatti as the new canonized saint last November 12, the Salesians of Samoa praised God with the priestly ordination of Father Atonio Lilia in their parish church of Falealupo on the island of Savai'i in Samoa. Antonio was ordained a priest by the laying on of hands and consecratory prayer of Monsignor Alapati Lui Mataeliga, Archbishop of Samoa-Apia. The day following his ordination, Don Antonio celebrated the Mass of Thanksgiving jointly with the feast of Saint Artemide Zatti in his local parish church in the presence of many families, friends, and religious. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh, sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long. Sam pisa u Myntri Rangbah ha ki trai khyndew kiba pynneh ïa ki dieng ki siej. Hatu ïakhun North East Olympic Games ki kyrtong Conrad, Banteidor bad Prestone. Khot ka Nongpoh Sports and Cultural Association ïa ki samla Ri Bhoi sha ka Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Bad la ai bor tang shipor ïa ki nongkitkam ka A·chik Holistic Awakening Movement, Adokgre. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la sam pisa lyngba ki cheque Payment of Ecosystem Services, PES, sha ki trai khyndew kiba la mynjur ban pynneh ïa ki dieng ki siej ha ki jaka jong ki na ka bynta 5 snem nangne sha khmat. Ki longïing kiba don khyndew 5 hektar shaneng ki lah ban tyrwa ba ki kloi ban ïasoi bad teh soskular na ka bynta 5 snem ba kin ym pom ïa ki dieng ha ki jaka jong ki. Na ka liang ka sorkar kan siew 15,000 tyngka 1 hektar man ka snem kum ka jingpynshlur ïa kane ka jingtyngkai jong ki ïa ki dieng ki siej kiba ïeng ha ki jaka jong ki. La mana ruh ïa ki trai khyndew ban pynngat dieng ha kine ki 5 snem ba la ïateh soskular. Ka sorkar ka la mang 50 klur tyngka ha kane ka snem na ka bynta kane ka jingthmu. U Myntri Rangbah u la sam ïa ki cheque sha ki longïing ha ka 17 tarik Naiwieng ha District Auditorium Tura, ha kaba la don lang ki nongsynshar ka district, CEM ka GHADC Albinush R Marak, ki ophisar na ka Forest Department, Tura Municipal Board bad ki nokma na ki elaka kiba na ka West Garo Hills District. Anga changsatai na·simang sakantikon ia program-ona re·baanina anga gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikon anga mitela. Aro ia program-ni gamchataniko na·simang sakantian uina nanga. Maina jeko anga da·sio a·bachengon na·simangna aganengachim, ia program-o pangchake an·chingni Garo Hills-ni aro Meghalaya State-ni dingtang dingtang bakrango donggipa Community Reserve Forest-rangko nirokna, iarangko name rakkina aro iarangna simsakna da·o ia dal·begipa program-ko Meghalaya government a·bachengataha. Unigimin iako successful an·ching ong·atna nanggen. Maina ian an·chingni environmental issues-rangko kragitan handle ka·na ia program namen gamchata. Unigimin environmentally an·chingni global warming issues-rangko aro dingtang dingtang environment issues-rangko komiatna ba uani impact-rangko komiatna ia Green Scheme ba Green Meghalaya Program namen gamchatbegipa program ge·sa ong·gen. Ka long kaei kaei kaba i thamula haduh katta katta ba ka sorkar Meghalaya bad ka Meghalaya State Olympic Association ki la pyndonkam ïa ka jingwan jong ka North East Olympic Games, NEOG, ban pyni paidbah da kaba tah ban ha ki surok, ki lad, ki dong bad ki kyndong kynshrot ka sor Shillong ïa ki dur ki dar tang ïa ki laingut ki nongïakhun bad nongaireng kiba kynthup ïa u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ki kam pynroi Sports u Bah Banteidor Lyngdoh bad u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong. Shano jah ki dur ki dar jong ki nongïalehkai ka jylla? Balei ym pyni pyrthei ïa ki dur ki dar jong ki ha kum kane ka juk pahuh? Don ka jaka ïa kiei kiei baroh. Ka Nongpoh Sports and Cultural Association, NSCA, mynta ka sngi ka 17 tarik Naiwieng ka la pynbna ba kan pynlong ïa ka lympung ïalehkai basketball ba la tip kum ka Nongpoh Sports and Cultural Association Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Ki nongpynïaid ki la pynbna ba tang ki team kiba na Ri Bhoi District yn shah bad ai lad ban ïakhun ha kane ka lympung. Yn ai buskit pisa ïa ki nongjop. Kane ka lympung kan sdang naduh ka 10 tarik Nohprah haduh ka 20 tarik Nohprah 2022 ha madan basketball Sajer bad ha Saint Paul's Basketball Court. Ki nongpynïaid ka Nongpoh Sports and Cultural Association ki la pynbna ba ïa ki form lah ban ïoh na ophis u Rangbah Shnong ka Nongpoh Proper. Ka tarik ba khatduh ban pynpoi ïa ki form kan long ha lane shuwa ka 5 tarik u Nohprah 2022. Nga kyrpad ïa baroh ki team bad ki club ba kin sngewbha ban shim bynta khnang ba ngin da ïoh ban jied ïa ki khynnah kiban mihkhmat na ka bynta kane ka Nongpoh ha kano kano ki bynta jong ki district, khamtam lei ha Shillong ne ha kiwei kiwei ki bynta ba kane ka basketball hapoh kine ki sngi ka la ai jingmyntoi shibun bha ïa ki khynnah. Te ngan ym kren bun bad baroh ki rules bad ki regulation hangne ngin sa ai ynda ngi la dep ïoh ïa baroh ki list jong ki player kiban wan shim bynta. U President ka Achik Holistic Awakening Movement u George P Momin u la pynskhem ïa kine ki nongkitkam jong ka thaiñ Adokgre na ka bynta 6 bnai kiba kynthup ïa u Marchbon R Marak, President, Tengkam R Sangma, Vice President, Hemant A Sangma, General Secretary, Bedinova R Marak, Assistant General Secretary, bad 52 ngut ki Executive Member. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. There's a powerful feeling, the weight is in the air. Maybe I'm a kid, I'm speaking to myself. Maybe I'm bored, I'm just tired of it all. I'm getting rich, or it's just a wild old fall. In the inner voice between me, can you play there? That's what you see. Getting the game, living today, but it's really, but it's insane. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh ïa, khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh ïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Nisuenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o rimchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang: Tura MDC Bernard Marakko jeloni wataha. Byrnihat Police honani biskitko man·a. North East Olympic Games hajalgni kulkulgniko matchotata. Jukmikba koborrang. Budbaro Tura MDC aro BJP-ni dilgipa Bernard Marakko jeloni wataha. BJP-ni me·chikma dolrang namen katchae rimchaksoaniko dakangaha. Bernard Marakni kobor ra·timgiparangna an·tangni kusi ong·aniko agananga aro kakket pangnan chea ine agandapangaha. Ua Isolko uani bi·chakaniko knachakanina mitele agananga aro uana chakgiparang Prime Minister Narendra Modi, Rajnath Singh, Ernest Mawrie, Chuba Ao, Sanbor Shullai aro a·dokni gipin BJP dilgiparangkoba mitelangaha. Bernard Marak re·baenggipa 2023 election-o South Tura-na contest ka·anggen ine parakatangaha. MDC Bernard Marak, Sombar salo Meghalaya High Court-oni bail ka·ako man·a. Bernard Marakni kosako farmhouse aro bi·sarangko namgija kam ka·dila ine tol·e potragipani gimin, maming sakki dongjani gimino Bernard Marakko Single Bench of Justice W Diengdoh uako wataha. Sakantian bi·engachim, maina je obosta ong·aha, ia ong·na nangjachim. Indiba je ong·aha, iko Nokgipaoniko ra·chaka. Dake ia angni custody donga gimik Nokgipao bi·aha, mongsongbate A·chik a·songni dingtanganina, aro A·chik a·songni tangdoanina, ina bi·aha. Aro da·alo an·ching nikna man·enga, kakket pangnan chetelaia. Uni dingtangmancha da·alni salo anga Nokgipa Isolko mitelan baksana, aro pilak chingni partyni dilgiparang, chingni partyo kam ka·enggipa manderang, aro angna chotchanggija bi·chakgipa sakantiko da·alo mitelna gita ska. Maina ia da·al jakete long·ani ming 28 case-ko angni kosako uamang list-ko mesokaha. Indiba da·alo sakantini chotchanggija bi·anichi da·alo angko release ka·na gita man·aha. Uni gimin Isolko mitelan baksana ia dilgipa sakantiko aro angni supporter sakantiko, partyni dilgipa aro chotchanggija angna bi·chakgipa sakantiko mitelna gita kusi ong·a. Sir, nang·kore iara politically kal·ama ma case ong·na nangen ong·achim? Iako da·o mikkangchi ma·siangaigen, maina judicial system-o chinga raken bebe ra·a. An·chingni court, an·chingni judge-rang ia gimikkon da·o mai kakket, mai kakket ong·ja uko a·gilsakna somoini kri parakangaigen. Uni gimin da·alo ia situation ba ia obostani, ia obostao angko ka·atanide a·gilsak gimikan ma·sia, uko anga talatna nangjawa. Political ong·ama ong·ja, na·sima sakantian ma·sia. Uni gimin anga iko darangkoba jaksi ote mesokna sikja. Beben Nokgipa Isol an·ching baksa dongaha, Nokgipa Isol ang baksa pangnan dongaha, angko bilake rakkiaha, sal 33 angko police custody dongenchimoba, angko saksan chipchange dongenchimoba, bi·anichi ia dakgrikaniko ba ia obostako chena gita man·aha, iakosan agana skaia. Acha sir, nang·kore jail-o dongmitingo maming harassment-rang ka·dongjem? Uarangko anga darangko matnangna sikja. Da·alo anga namgipa gisikko ra·eming re·baenga, tom·tomani baksa re·baenga, anga darangkoba ka·onange re·bajaenga. Indiba Garo Hills-na dingtanganiko nanga, an·ching Meghalaya a·dokna dingtanganiko nanga. Ia dingtanganiko ra·bana gita da·alo an·tangko kangkare kae anga da·alni salo jatna a·songna ku·rachakna ska. Sir, na·a ia election-na contest ka·genma? Awe, anga contest ka·gen. Anga contest ka·gen. Anga South Tura-o, angni partyni donggipa seat-on anga contest ka·gen. Haida anga Chief Minister ming susana nangnaba donga. Aro ia angni partyni dilgiparangni tik ka·gimin ong·a. Uni gimin anga contest ka·chongmotgen. Ri-Bhoi a·jani Byrnihat police-rang sakgni manderangko sonani biscuit jean crore 1-ni gita ong·a, uako niamni kosako badingani gimin rim·aha. Koborko man·ani gitade police-rang koborko man·e uamangko Byrnihat-niko pring 10 bajio rim·na tarisoaha. Uamang Scorpio gari ge·sa AS 01 EJ 6407-ko man·aha aro sonani biscuit ge·20 jean crore 1-ni gita ong·a, uako man·aha. Police-rang gariko salgipako aro saksa uano gadogipakoba rim·a. Rim·a man·gipaoni saksa Abdullah Hussain aro Shanbolang Khaiyong ong·a, aro uamang Ladrymbai Jaintia Hills-oni ong·a. Ia sonani biscuit-ko Ladrymbai-oni Assam-ona badingsrukengachim, iani kosako case-ko segataha, aro police-rang sing·sandianiko dakenga. Budbar salo North East Olympic Games 2022-ni bon·kamgipa salko Meghalaya a·dokni Shillong songjinmao ong·atangaha. Ia kal·susaanio medal bang·bate chee skanggipa position-ko Manipur a·dok man·aha. Uamang 2018-ni NEO Games-oba skanggipa ong·aha aro ia gnigipa NEO Games-oba skanggipani biapko ra·taiaha. Manipur a·dok ge·88 gold, ge·75 silver aro ge·77 bronze medal-rangko man·aha. Assam a·dok gnigipa biapko man·skaha. Uamang ge·79 gold, ge·61 silver aro ge·63 bronze-ko man·aha. Gittamgipa biapko Arunachal Pradesh a·dok man·skaha. Uamang ge·39 gold, ge·36 silver aro ge·37 bronze medal-ko man·aha. Ia game-ko sokchaksogipa Meghalaya a·dok brigipa biapko man·skaha. Skanggipa NEO Games-o Meghalaya a·dok dokgipa biapkosa man·achim aro gold medal ge·gittam mangmangsan man·aiachim. Indiba, ia chang Meghalaya a·dokni kal·susagiparang name kal·aha aro ge 36 gold, ge 35 silver aro ge 78 bronze-ko man·e brigipa biapona ra·doaha. Ia closing ceremony-o bakko ra·giparangoni mongsonggipa sokbagipa aro ia Games-ni Chief Patron-ara Meghalaya a·dokni Skotong Minister Conrad K Sangma ong·a. Unbaksa bang·bea minister-rang, official-rang, Meghalaya Police-ni Director General aro North East Olympic Association-ni member-rangba bakko ra·angaha. Skotong Minister trophy-rangko sualangaha. NEO-ni flag-ko Nagaland-ni Chef de Mission Neyali Angami-na ra·baenggipa NEO Games-ko sokachakna on·angaha. Skotong Minister aganko patianiko on·mitingo an·tangni kusi ong·aniko parakatangaha. Ua dingtang dingtang a·dokni team-rang gimikkon kusi ong·bee mitelangaha aro congratulate ka·aha. Closing ceremony-ko nambee ong·atangaha aro namnamgipa dolrang gitrangko ring·e an·sengataha. Bon·kamao bomarangko ga·sue so·aha aro uni concert-koba ong·atangaha. Of the second Northeast Olympics 2022. From the arrangements that have been made by the different officials and the different departments and the different teams that have made this games possible, I would also like to congratulate the athletes and the sports person. We have seen that this Northeast Olympics has not only raised the bar in terms of the kind of infrastructure, the kind of arrangements, and the kind of organization that has gone into the organizing of these games. But we have also seen that the athletes and sports person of the Northeast have performed exceptionally well. So many states have done so well in these games. Ian dal·na kobor ong·a, nisuenggipa sakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing you the Salesian news across the globe. Most people in Madagascar live in undeveloped slums. In the capital, many families have no electricity, sanitation, or running water. More than half the population of Madagascar, one of the poorest countries in the world, lives below the poverty line, and many young people try to survive on the streets with odd jobs, exposed to every danger. For these reasons, the service provided by the Salesians at the Notre Dame de Clairvaux Center is providential. Indeed, the case of young Carlos is another paradigmatic example of the suffering of young people and also of the hope and successes operated by the Salesians. The Notre Dame de Clairvaux Center, located near the international airport of Madagascar's capital, Antananarivo, is a work directed by the Sons of Don Bosco that houses more than 100 adolescents and young people between the ages of 12 and 22. The Salesian facility is a home for orphan, at-risk, or street children who are offered comprehensive support, medical care, food, clothing, shelter, and education. The Salesians' main goal is to offer a chance for a future to each of these minors and young people. To this end, they have a structured and robust schedule of activities and programs for technical and vocational training, automotive mechanics, welding, agriculture, animal husbandry, carpentry, and masonry that respond to the skills of the youth and the needs of Malagasy society. While the war in Ukraine has now been going on for almost 9 months, and the cold weather and lack of electricity further threatened the lives of Ukrainian citizens, international Salesian support, carried out with foresight and thanks to the solidarity of so many benefactors, manages to transmit some energy to the population most in need. Since Russia launched a series of attacks on Ukraine's infrastructure, saving electricity has been a part of daily life for thousands of people. Power outages are increasingly common both in public and private lighting. Power outages caused by bombing and technical blockages to try to save as much power as possible so as not to overload the grid. The government has asked citizens to use it sparingly, being careful about the consumption of washing machines and electric stoves, especially during peak times in the morning and evening. According to Ukrainian grid operator Ukrenergo, about 1,000 specialists work around the clock in most difficult conditions and often risk their lives to restore power within hours of the bombing. We can maintain this pace thanks to previously built stocks of necessary equipment. In addition, we receive support from European network operators who are helping us with consumables and equipment to repair and restore our infrastructure facilities, says Volodymyr Kudrytskyi, head of Ukrenergo, in the Australian daily Der Standard. With an educational and charismatic identity-based approach, Salesians have decided to commit themselves to helping educators, families, the media and young people themselves recognize and defuse hate speech, discriminatory and violent messages circulating on social networks and beyond. According to the United Nations reports, a disturbing wave of xenophobia, racism and intolerance is emerging around the world, with a worrying rise in anti-Semitism, hatred of Muslims and persecution of Christians. There is also a simultaneous increase in bullying, cyberbullying and other discriminatory behavior, also fueled by the spread of social networks and the possibility of anonymity. In this regard, Pope Francis pointed out that social aggression finds in mobile devices and computers an unparalleled space for expansion. So-called hate speech poses a threat to social stability and peace. And precisely in response to this, to help provide a tool for reflection, especially for young people, on the issue of hate speech and related human rights violations, the Salesians through Don Bosco International, DBI, the body that represents the Salesian congregation to the institutions of the European Union, launched the No to Hate Speech campaign. In 2022, the Youth Missionary Volunteer Service Project of the Salesian Family, VJMFS in Spanish, turned 50, and the Salesian Province Sacred Heart of Jesus of Ecuador celebrated this anniversary Saturday, 12th November, with the Eucharist at the Shrine of Mary Help of Christians, El Girón, in the city of Quito. Volunteers, former volunteers, Volunteers Forever, VPS, and groups of the Salesian Family gathered to thank God for the path of service they have followed. Father Francisco Sanchez, ECU Provincial, presided over the Mass and in his homily told the young people present that volunteering is just a step, a stepping stone in the proposal that God has for their life. He wants much more. He wants you active in society. He wants you to build it, to guide it. He wants you in the Church, in the Salesian Family, sharing Don Bosco's charism and mission. He wants you, as Don Bosco said, happy in time and eternity. At the end of the Eucharist, a cultural event was organized in the gymnasium of the Salesian Polytechnic University, where the official anthem of the VJMFS was sung and various artistic performances were staged by the young people themselves. Furthermore, a commemorative gift was given to the Salesians, to the Daughters of Mary Help of Christians, to the Daughters of the Sacred Heart of Jesus and Mary, and to the laity who were part of the animation teams of the VJMFS project. On the eve of the first celebration of Mr. Artemide Zatti as the new canonized saint last November 12, the Salesians of Samoa praised God with the priestly ordination of Father Antonio Lilia in their parish church of Falealupo on the island of Savai'i in Samoa. Antonio was ordained a priest by the laying on of hands and consecratory prayer of Monsignor Alapati Lui Mataeliga, Archbishop of Samoa-Apia. The day following his ordination, Don Antonio celebrated the Mass of Thanksgiving jointly with the feast of Saint Artemide Zatti in his local parish church in the presence of many families, friends and religious. So, viewers, with that we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh, sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long. Sam pisa u Myntri Rangbah ha ki trai khyndew kiba pynneh ïa ki dieng ki siej. Hatu ïakhun North East Olympic Games ki kyrtong Conrad, Banteidor bad Prestone. Khot ka Nongpoh Sports and Cultural Association ïa ki samla Ri Bhoi sha ka Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Bad la ai bor tang shipor ïa ki nongkitkam ka Achik Holistic Awakening Movement, Adokgre. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la sam pisa lyngba ki cheque Payment of Ecosystem Services, PES, sha ki trai khyndew kiba la mynjur ban pynneh ïa ki dieng ki siej ha ki jaka jong ki na ka bynta 5 snem nangne sha khmat. Ki longïing kiba don khyndew 5 hektar shaneng ki lah ban tyrwa ba ki kloi ban ïasoi bad teh soskular na ka bynta 5 snem ba kin ym pom ïa ki dieng ha ki jaka jong ki. Na ka liang ka sorkar kan siew 15000 tyngka shi hektar man ka snem kum ka jingpynshlur ïa kane ka jingtyngkai jong ki ïa ki dieng ki siej kiba ïeng ha ki jaka jong ki. La mana ruh ïa ki trai khyndew ban pynngat dieng ha kine ki 5 snem ba la ïateh soskular. Ka sorkar ka la mang 50 klur tyngka ha kane ka snem na ka bynta kane ka jingthmu. U Myntri Rangbah u la sam ïa ki cheque sha ki longïing ha ka 17 tarik Naiwieng ha District Auditorium Tura, ha kaba la don lang ki nongsynshar ka district, CEM ka GHADC Albinish R Marak, ki ophisar na ka Forest Department, Tura Municipal Board bad ki nokma na ki elaka kiba na ka West Garo Hills District. Changsatai na·simang sakantikon ia program-ona re·banina anga gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikon anga mitela. Aro ia program-ni gamchataniko na·simang sakantian uina nanga. Maina jeko anga da·sio a·bachengo na·simangna aganengachim. Ia program-o pangchake, chingni Garo Hills-ni aro Meghalaya State-ni dingtang dingtang bakrango donggipa Community Reserve Forest-rangko nirokna, iarangko name rakkina aro iarangna simsakna da·o ia dal·begipa program-ko Meghalaya government a·bachengataha. Unigimin iako successful an·ching ong·atna nanggen. Maina ian an·chingni environmental issues-rangko kragitan handle ka·na ia program namen gamchata. Unigimin environmentally an·chingni global warming issues-rangko aro dingtang dingtang environment issues-rangko komiatna ba uani impact-rangko komiatna ia Green Scheme ba Green Meghalaya Program namen gamchatbegipa program ge·sa ong·gen. Ka long kaei kaei kaba i thamula haduh katta katta ba ka sorkar Meghalaya bad ka Meghalaya State Olympic Association ki la pyndonkam ïa ka jingwan jong ka North East Olympic Games, NEOG, ban pyni paidbah da kaba taban ha ki surok, ki lad, ki dong bad ki kyndong kynshrot ka sor Shillong ïa ki dur ki dar, tang ïa ki lai ngut ki nongïakhun bad nongai rynieng kiba kynthup ïa u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ki kam pynroi Sports u Bah Banteidor Lyngdoh bad u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong. Shano jah ki dur ki dar jong ki nongïalehkai ka jylla, balei ym pyni pyrthei ïa ki dur ki dar jong ki ha kum kine ki juk pahuh. Don ka jaka ïa kiei kiei baroh. Ka Nongpoh Sports and Cultural Association, NSCA, mynta ka sngi ka 17 tarik Naiwieng ka la pynbna ba kan pynlong ïa ka lympung ïalehkai basketball ba la tip kum ka Nongpoh Sports and Cultural Association Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Ki nongpynïaid ki la pynbna ba tang ki team kiba na Ri Bhoi District yn shah bad ai lad ban ïakhun ha kane ka lympung. Yn ai buskit pisa ïa ki nongjop. Kane ka lympung kan sdang naduh ka 10 tarik Nohprah haduh ka 20 tarik Nohprah 2022 ha madan basketball Sajer bad ha Saint Paul's Basketball Court. Ki nongpynïaid ka Nongpoh Sports and Cultural Association ki la pynbna ba ïa ki form lah ban ïoh na office u Rangbah Shnong ka Nongpoh Proper. Ka tarik ba khatduh ban pynpoi ïa ki form kan long ha lane shwa ka 5 tarik u Nohprah 2022. Nga kyrpad ïa baroh ki team bad ki club ba kin sngewbha ban shim bynta khnang ba ngin da ïoh ban jied ïa ki khynnah kiban mih khmat na ka bynta kane ka Nongpoh ha kano kano ki bynta jong ki district, khamtam lei ha Shillong ne ha kiwei kiwei ki bynta. Ba kane ka basketball hapoh kine ki sngi ka la ai jingmyntoi shibun bha ïa ki khynnah. Te ngan ym kren bun bad baroh ki rules bad ki regulation hangne ngin sa ai, ynda ngi la dep ïoh ïa baroh ki list jong ki player kiban wan shim bynta. U President ka Achik Holistic Awakening Movement u George P Momin u la pynskhem ïa kine ki nongkitkam jong ka thaiñ Adokgre na ka bynta 6 bnai kiba kynthup ïa u Marchbon R Marak, President, Tengkam R Sangma, Vice President, Hemant A Sangma, General Secretary, Bedinova R Marak, Assistant General Secretary, bad 52 ngut ki Executive Member. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. There's a powerful feeling, the weight is in the air. Maybe I can't, I'm speaking to myself. Maybe I won't, I'm just tired of it all. I'm getting rich, just so I don't fall. In the inner voice between me, can you tell me what's what you see? The Eight states of the Northeast, Arunachal, Assam, Manipur, Meghalaya. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh ïa. Khamtam kito ki ba la trei, ki ba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh ïa, bad kito ki khynnah ki ba trei ha ki sngi poh ïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o rimchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang: Tura MDC Bernard Marakko jeloni wataha, Byrnihat Police sonani biskitko man·a, North East Olympic Games 2022-ko matchotata. Chu·gimikgipa koborrang. Budbaro Tura MDC aro BJP-ni dilgipa Bernard Marakko jeloni wataha. BJP-ni me·chikma dolrang name katchae rimchaksoaniko dakangaha. Bernard Marakni kobor ra·timgiparangna an·tangni kusi ong·aniko agananga, aro kakket pangnan chea ine agandapangaha. Ua Isolko uani bi·chakaniko knachakanina mitele agananga, aro uana chakgiparang, Prime Minister Narendra Modi, Rajnath Singh, Ernest Mawrie, Chuba Ao, Sanbor Shullai aro a·dokni gipin BJP dilgiparangkoba mitelangaha. Bernard Marak re·baenggipa 2023 election-o South Turana contest ka·anggen ine parakatangaha. MDC Bernard Marak Sombar salo Meghalaya High Court-oni bail ka·ako man·a. Bernard Marakni kosako farmhouse aro bi·sarangko namgija kam ka·dila ine tol·e potragipani gimin, maming sakki dongjani gimino Bernard Marakko Single Bench of Justice W Diengdoh uako wataha. Sakantian bi·engachim, maina je obosta ong·aha, ia ong·na nangjachim. Indiba je ong·aha, iko Nokgipaoniko ra·chaka. Dake ia angni custody donga gimik Nokgipao bi·aha, mongsongbate A·chik a·songni dingtanganina aro A·chik a·songni tangdoanina, ina bi·aha. Aro da·al an·ching nikna man·enga, kakket pangnan chetelaia. Uni dingtangmancha da·alni salo anga Nokgipa Isolko mitelan baksana, aro pilak chingni party-ni dilgiparang, chingni party-o kam ka·enggipa manderang, aro angna chotchanggija bi·chakgipa sakantiko da·alo mitelna gita ska. Maina ia da·al jakgitel ong·ani, ming 28 case-ko angni kosako uamang list-ko mesokaha. Indiba da·alo sakantini chotchanggija bi·anichi da·alo angko release ka·na gita man·aha. Uni gimin Isolko mitelan baksana ia dilgipa sakantiko aro angni supporter sakantiko, party-ni dilgipa aro chotchanggija angna bi·chakgipa sakantiko mitelna gita kusi ong·a. Sir, nang·kore iara politically kal·ama ma case ong·na nangen ong·achim? Iako da·o mikkangchi ma·siangaigen, maina judicial system-o chinga raken bebe ra·a, an·chingni court, an·chingni judge-rang ia gimikkon da·o mai kakket, mai kakket ong·ja uko a·gilsakna somoini kri parakangaigen. Uni gimin da·alo ia situation ba ia obostao angko ga·akatanide a·gilsak gimikan ma·sia, uko anga talatna nangjawa. Political ong·ama ong·ja, na·simang sakantian ma·sia. Uni gimin anga iako darangkoba jaksi ote mesokna sikja. Beben Nokgipa Isol an·ching baksa dongaha, Nokgipa Isol ang baksa pangnan dongaha, angko bilake rakkiaha, sal 33 angko police custody donengchimoba, angko saksan chipchange donengchimoba, bi·anichi ia dakgrikaniko ba ia obostako chena gita man·aha, iakosan aganna skaia. Acha sir, nang·kore jelo dongmitingo maming harassment-rang ka·a dongachim? Uarangko darangko matnangna sikja. Da·alo anga namgipa gisikko ra·eming re·baenga, tom·tomani baksa re·baenga, anga darangkoba ka·onange re·bajaenga. Indiba Garo Hills-na dingtanganiko nanga, an·ching Meghalaya a·dokna dingtanganiko nanga. Ia dingtanganiko ra·bana gita da·alo an·tangko kang·kare kae anga da·alni salo jatna a·songna anga ku·rachakna ska. Sir, na·a ia election-o contest ka·genma? Awe, anga contest ka·gen. Anga contest ka·gen. Anga South Turao, angni party-ni dongipa seat-on anga contest ka·gen. Haida anga Chief Minister-ming susana nangnaba donga. Aro ia angni party-ni dilgiparangni tik ka·gimin ong·a. Uni gimin anga contest ka·chongmotgen. Ri Bhoi a·jani Byrnihat police-rang sakgni manderangko sonani biskit jean crore 1-ni gita ong·a, uako niamni kosako badingani gimin rim·aha. Koborko man·ani gitade police-rang koborko man·e uamangko Byrnihat-niko pring 10 bajio rim·na tarisoaha. Uamang Scorpio gari ge·sa AS01 EJ 6407-ko man·aha aro sonani biskit ge 20 jean crore 1-ni gita ong·a, uako man·aha. Police-rang gariko salgipako aro saksa uano gadogipakoba rim·a. Rim·a man·gipaoni saksa Abdullah Hussain aro Shanborlang Khayo ong·a, aro uamang Ladrymbai Jaintia Hills-oni ong·a. Ia sonani biskitko Ladrymbai-oni Assam-ona bading srukengachim. Iani kosako case-ko segataha aro police-rang sing·sandianiko dakenga. Budbar salo North East Olympic Games 2022-ni bon·kamgipa salko Meghalaya a·dokni Shillong songjinmao ong·atangaha. Ia kal·susaanio medal bang·bate chee skanggipa position-ko Manipur a·dok man·aha. Uamang 2018-ni NEO Games-oba skanggipa ong·aha aro ia gnigipa NEO Games-oba skanggipani biapko ra·taiaha. Manipur a·dok ge 88 gold, ge 75 silver aro ge 77 bronze medal-rangko man·aha. Assam a·dok gnigipa biapko man·skaha. Uamang ge 79 gold, ge 61 silver aro ge 63 bronze-ko man·aha. Gittamgipa biapo Arunachal Pradesh a·dok man·skaha. Uamang ge 39 gold, ge 36 silver aro ge 37 bronze medal-ko man·aha. Ia game-ko sokchaksogipa Meghalaya a·dok brigipa biapko man·skaha. Skanggipa NEO Games-o Meghalaya a·dok dokgipa biapkosa man·achim aro gold medal ge·gittam mangmangsan man·aiachim. Indiba ia chang Meghalaya a·dokni kal·susagiparang name kal·aha aro ge 36 gold, ge 35 silver aro ge 78 bronze-ko man·e brigipa biapona ra·doaha. Ia closing ceremony-o bakko ra·giparangoni mongsonggipa sokbagipa aro ia Games-ni Chief Patron-ara Meghalaya a·dokni Skotong Minister Conrad K Sangma ong·a. Unbaksa bang·bea minister-rang, official-rang, Meghalaya Police-ni Director General aro North East Olympic Association-ni member-rangba bakko ra·angaha. Skotong Minister trophy-rangko sualangaha. NEO-ni flag-ko Nagaland-ni Chef de Mission Neyali Angami-na re·baenggipa NEO Games-ko sokchakna on·angaha. Skotong Minister agan ku·patianiko on·mitingo an·tangni kusi ong·aniko parakatangaha. Ua dingtang dingtang a·dokni team-rang gimikkon kusi ong·bee mitelangaha aro congratulate ka·aha. Closing ceremony-ko nambee ong·atangaha aro namnamgipa dolrang gitrangko ring·e an·sengataha. Bon·kamao bomarangko ga·sue so·aha aro uni concert-koba ong·atangaha. Of the second Northeast Olympics 2022. From the arrangements that have been made by the different officials and the different departments and the different teams that have made this games possible, I would also like to congratulate the athletes and the sportsperson. We have seen that this Northeast Olympics has not only raised the bar in terms of the kind of infrastructure, the kind of arrangements, and the kind of organization that has gone into the organizing of these games, but we have also seen that the athletes and sportsperson of the Northeast have performed exceptionally well. So many states have done so well in these games. Ian da·alna kobor ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalim bringing to you the Salesian news across the globe. Most people in Madagascar live in undeveloped slums. In the capital, many families have no electricity, sanitation or running water. More than half the population of Madagascar, one of the poorest countries in the world, lives below the poverty line, and many young people try to survive on the streets with odd jobs, exposed to every danger. For these reasons, the service provided by the Salesians at the Notre Dame de Clairvaux Center is providential. Indeed, the case of young Carlos is another paradigmatic example of the suffering of young people and also of the hope and successes operated by the Salesians. The Notre Dame de Clairvaux Center, located near the international airport of Madagascar's capital, Antananarivo, is a work directed by the Sons of Don Bosco that houses more than 100 adolescents and young people between the ages of 12 and 22. The Salesian facility is a home for orphan, at-risk or street children who are offered comprehensive support, medical care, food, clothing, shelter and education. The Salesians' main goal is to offer a chance for a future to each of these minors and young people. To this end, they have a structured and robust schedule of activities and programs for technical and vocational training, automotive mechanics, welding, agriculture, animal husbandry, carpentry and masonry that respond to the skills of the youth and the needs of Malagasy society. While the war in Ukraine has now been going on for almost 9 months, and the cold weather and lack of electricity further threatened the lives of Ukrainian citizens, international Salesian support, carried out with foresight and thanks to the solidarity of so many benefactors, manages to transmit some energy to the population most in need. Since Russia launched a series of attacks on Ukraine's infrastructure, saving electricity has been a part of daily life for thousands of people. Power outages are increasingly common both in public and private lighting. Power outages caused by bombing and technical blockages to try to save as much power as possible so as not to overload the grid. The government has asked citizens to use it sparingly, being careful about the consumption of washing machines and electric stoves, especially during peak times in the morning and evening. According to Ukrainian grid operator Ukrenergo, about 1,000 specialists work around the clock in most difficult conditions and often risk their lives to restore power within hours of the bombing. We can maintain this pace thanks to previously built stocks of necessary equipment. In addition, we receive support from European network operators who are helping us with consumables and equipment to repair and restore our infrastructure facilities, says Volodymyr Kudrytskyi, head of Ukrenergo, in the Australian daily Der Standard. With an educational and charismatic identity-based approach, Salesians have decided to commit themselves to helping educators, families, the media and young people themselves recognize and defuse hate speech, discriminatory and violent messages circulating on social networks and beyond. According to the United Nations reports, a disturbing wave of xenophobia, racism and intolerance is emerging around the world, with a worrying rise in anti-Semitism, hatred of Muslims and persecution of Christians. There is also a simultaneous increase in bullying, cyberbullying and other discriminatory behavior, also fueled by the spread of social networks and the possibility of anonymity. In this regard, Pope Francis pointed out that social aggression finds in mobile devices and computers an unparalleled space for expansion. So-called hate speech poses a threat to social stability and peace. And precisely in response to this, to help provide a tool for reflection, especially for young people, on the issue of hate speech and related human rights violations, the Salesians through Don Bosco International, DBI, the body that represents the Salesian congregation to the institutions of the European Union, launched the No to Hate Speech campaign. In 2022, the Youth Missionary Volunteer Service Project of the Salesian Family, VJMFS in Spanish, turned 50, and the Salesian Province Sacred Heart of Jesus of Ecuador celebrated this anniversary Saturday, 12th November, with the Eucharist at the Shrine of Mary Help of Christians, El Girón, in the city of Quito. Volunteers, former volunteers, Volunteers Forever, VPS, and groups of the Salesian Family gathered to thank God for the path of service they have followed. Father Francisco Sánchez, ECU Provincial, presided over the Mass and in his homily told the young people present that volunteering is just a step, a stepping stone in the proposal that God has for their life. He wants much more. He wants you active in society. He wants you to build it, to guide it. He wants you in the Church, in the Salesian Family, sharing Don Bosco's charism and mission. He wants you, as Don Bosco said, happy in time and eternity. At the end of the Eucharist, a cultural event was organized in the gymnasium of the Salesian Polytechnic University, where the official anthem of the VJMFS was sung and various artistic performances were staged by the young people themselves. Furthermore, a commemorative gift was given to the Salesians, to the Daughters of Mary Help of Christians, to the Daughters of the Sacred Heart of Jesus and Mary, and to the laity who were part of the animation teams of the VJMFS project. On the eve of the first celebration of Mr. Artemide Zatti as the new canonized saint last November 12, the Salesians of Samoa praised God with the priestly ordination of Father Atonio Lilia in their parish church of Falealupo on the island of Savai'i in Samoa. Atonio was ordained a priest by the laying on of hands and consecratory prayer of Monsignor Alapati Lui Mataeliga, Archbishop of Samoa-Apia. The day following his ordination, Don Atonio celebrated the Mass of Thanksgiving jointly with the feast of Saint Artemide Zatti in his local parish church in the presence of many families, friends and religious. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh, sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long. Sam pisa u Myntri Rangbah ha ki trai khyndew kiba pynneh ïa ki dieng ki siej. Hato ïakhun North East Olympic Games ki kyrtong Conrad, Banteidor bad Prestone? Khot ka Nongpoh Sports and Cultural Association ïa ki samla Ri Bhoi sha ka Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Bad la ai bor tang shipor ïa ki nongkitkam ka Achik Holistic Awakening Movement, Adokgre. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la sam pisa lyngba ki cheque Payment of Ecosystem Services, PES, sha ki trai khyndew kiba la mynjur ban pynneh ïa ki dieng ki siej ha ki jaka jong ki na ka bynta 5 snem nangne sha khmat. Ki longïing kiba don khyndew 5 hektar shaneng ki lah ban tyrwa ba ki kloi ban ïasoi bad teh soskular na ka bynta 5 snem ba kin ym pom ïa ki dieng ha ki jaka jong ki. Na ka liang ka sorkar kan siew 15,000 tyngka shi hektar man ka snem kum ka jingpynshlur ïa kane ka jingtyngkai jong ki ïa ki dieng ki siej kiba ïeng ha ki jaka jong ki. La mana ruh ïa ki trai khyndew ban pynngat dieng ha kine ki 5 snem ba la ïateh soskular. Ka sorkar ka la mang 50 klur tyngka ha kane ka snem na ka bynta kane ka jingthmu. U Myntri Rangbah u la sam ïa ki cheque sha ki longïing ha ka 17 tarik Naiwieng ha District Auditorium Tura, ha kaba la don lang ki nongsynshar ka district, CEM ka GHADC Albinush R Marak, ki ophisar na ka Forest Department, Tura Municipal Board bad ki nokma na ki elaka kiba na ka West Garo Hills District. Anga changsatai na·simang sakantikon ia program-ona re·baanina anga gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikon anga mitela. Aro ia program-ni gamchataniko na·simang sakantian u·ina nanga. Maina jeko anga da·sio a·bachengo na·simangna aganengachim. Ia program-o pangchake chingni Garo Hills-ni aro Meghalaya State-ni dingtang dingtang bakrango donggipa Community Reserve Forest-rangko nirokna, iarangko name rakkina, aro iarangna simsakna, da·alo ia dal·begipa program-ko Meghalaya government a·bachengataha. Unigimin iako successful an·ching ong·atna nanggen. Maina ian an·chingni environmental issues-rangko kragitan handle ka·na ia program namen gamchata. Unigimin environmentally an·chingni global warming issues-rangko aro dingtang dingtang environment issues-rangko komiatna ba uani impact-rangko komiatna ia Green Scheme ba Green Meghalaya Program namen gamchatbegipa program ge·sa ong·gen. Ka long kaei kaei kaba i thamula haduh katta katta ba ka sorkar Meghalaya bad ka Meghalaya State Olympic Association ki la pyndonkam ïa ka jingwan jong ka North East Olympic Games, NEOG, ban pyni paidbah da kaba taban ha ki surok, ki lad, ki dong bad ki kyndong kynshrot ka sor Shillong ïa ki dur ki dar, tang ïa ki lai ngut ki nongïakhun bad nongai ring kiba kynthup ïa u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ki kam pynroi Sports u Bah Banteidor Lyngdoh bad u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong. Shano jah ki dur ki dar jong ki nongïalehkai ka jylla, balei ym pyni pyrthei ïa ki dur ki dar jong ki ha kum kane ka juk pahuh? Don ka jaka ïa kiei kiei baroh. Ka Nongpoh Sports and Cultural Association, NSCA, mynta ka sngi ka 17 tarik Naiwieng ka la pynbna ba kan pynlong ïa ka lympung ïalehkai basketball ba la tip kum ka Nongpoh Sports and Cultural Association Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Ki nongpynïaid ki la pynbna ba tang ki team kiba na Ri Bhoi District yn shah bad ailad ban ïakhun ha kane ka lympung. Yn ai buskit pisa ïa ki nongjop. Kane ka lympung kan sdang naduh ka 10 tarik Nohprah haduh ka 20 tarik Nohprah 2022 ha madan basketball Sajer bad ha St. Paul's Basketball Court. Ki nongpynïaid ka Nongpoh Sports and Cultural Association ki la pynbna ba ïa ki form lah ban ïoh na ophis u Rangbah Shnong ka Nongpoh Proper. Ka tarik ba khatduh ban pynpoi ïa ki form kan long ha lane shwa ka 5 tarik u Nohprah 2022. Nga kyrpad ïa baroh ki team bad ki club ba kin sngewbha ban shim bynta khnang ba ngin da ïoh ban jied ïa ki khynnah kiban mih khmat na ka bynta kane ka Nongpoh ha kano kano ki bynta jong ki district, khamtam lei ha Shillong ne ha kiwei kiwei ki bynta ba kane ka basketball hapoh kine ki sngi ka la ai jingmyntoi shibun bha ïa ki khynnah. Te ngan ym kren bun bad baroh ki rules bad ki regulation hangne ngin sa ai, ynda ngi la dep ïoh ïa baroh ki list jong ki player kiban wan shim bynta. U President ka Achik Holistic Awakening Movement u George P Momin u la pynskhem ïa kine ki nongkitkam jong ka thaiñ Adokgre na ka bynta 6 bnai kiba kynthup ïa u Marchbon R Marak, President, Tengkam R Sangma, Vice President, Hemant A Sangma, General Secretary, Bedinova R Marak, Assistant General Secretary, bad 52 ngut ki Executive Member. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. There's a powerful feeling, the weight is in the air. Maybe I keep, I'm speaking to myself. Maybe I won't, I'm just tired of it all. I'm getting rich, just so I don't fall. In the inner voice between me, can you play there? That's what you see. The eight states of the Northeast, Arunachal, Assam, Manipur, Meghalaya. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan pynnang computer, bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o rimchaksoa, anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang: Tura MDC Bernard Marakko jeloni wataha, Byrnihat Police sonani biskitko man·a, North East Olympic Games 2022-ko matchotata. Chu·gimikgipa koborrang. Budbaro Tura MDC aro BJP-ni dilgipa Bernard Marakko jeloni wataha. BJP-ni me·chikma dolrang name katchae rimchaksoaniko dakangaha. Bernard Marak kobor ra·timgiparangna an·tangni kusi ong·aniko agananga, aro kakket pangnan chea ine agandapangaha. Ua Isolko uani bi·chakaniko knachakanina mitele agananga, aro uana chakgiparang Prime Minister Narendra Modi, Rajnath Singh, Ernest Mawrie, Chuba Ao, Sanbor Shullai aro a·dokni gipin BJP dilgiparangkoba mitelangaha. Bernard Marak re·baenggipa 2023 election-o South Turana contest ka·anggen ine parakatangaha. MDC Bernard Marak Sombar salo Meghalaya High Court-oni bail ka·ako man·a. Bernard Marakni kosako farmhouse aro bi·sarangko namgija kam ka·dila ine tol·e potragipani gimin, maming sakki dongjani gimino Bernard Marakko Single Bench of Justice W Diengdoh uako wataha. Cha sakantin bi·engachim, maina je obosta ong·aha, ia ong·na nangjachim. Indiba je ong·aha, iko Nokgipaoniko ra·chaka. Dake ia angni custody donga gimik Nokgipao bi·aha, mongsongbate A·chik a·songni dingtanganina, aro A·chik a·songni tangdoanina, ina bi·aha. Aro da·al an·ching nikna man·enga, kakket pangnan chetelaia. Uni dingtangmancha da·alni salo anga Nokgipa Isolko mitelan baksana, aro pilak chini party-ni dilgiparang, chini party-o kam ka·enggipa manderang, aro angna chotchanggija bi·chakgipa sakantiko da·alo mitelna gita ska. Maina ia da·al jakate long·ani ming 28 case-ko angni kosako uamang list-ko mesokaha. Indiba da·alo sakantini chotchanggija bi·anichi da·alo angko release ka·na gita man·aha. Uni gimin Isolko mitelan baksana ia dilgipa sakantiko aro angni supporter sakantiko, party-ni dilgipa aro chotchanggija angna bi·chakgipa sakantiko mitelna gita kusi ong·a. Sir, nang·kore iara politically kal·ama ma, case ong·na nangin ong·achim? Iako da·o mikkangchi ma·siangaigen, maina judicial system-o chinga raken bebe ra·a, an·chingni court, an·chingni judge-rang ia gimikkon da·o mai kakket, mai kakket ong·jaoko a·gilsakna somoini kri parakangaigen. Uni gimin da·alo ia situation ba ia obostani, ia obostao angko ga·akatanide a·gilsak gimikan ma·sia, uko anga talatna nangjawa. Political ong·ama ong·ja, na·sima sakantian ma·sia. Uni gimin anga iko darangkoba jaksi ote mesokna sikja. Beben Nokgipa Isol an·ching baksa dongaha, Nokgipa Isol ang baksa pangnan dongaha, angko bilake rakkiaha, sal 33 angko police custody donengchimoba, angko saksan chipchange donengchimoba, bi·anichi ia dakgrikaniko ba ia obostako chena gita man·aha, iakosa anga aganna skaia. Acha, sir, nang·kore jelo dongmitingo maming harassment-rang ka·dongjem? Obarangko anga darangko matnangna sikja. Da·alo anga namgipa gisikko ra·emung re·baenga, tom·tomani baksa re·baenga, anga darangkoba ka·onange re·bajaenga. Indiba Garo Hills-na dingtanganiko nanga, an·ching Meghalaya a·dokna dingtanganiko nanga. Ia dingtanganiko ra·bana gita da·alo an·tangko kangkari kae anga da·alni salo jatna a·songna ku·rachakna ska. Sir, na·a ia election-na contest ka·genma? Awe, anga contest ka·gen. Anga contest ka·gen. Anga South Tura-o, angni party-ni dongipa seat-on anga contest ka·gen. Haida anga Chief Minister-mung susana nangnaba donga. Aro ia angni party-ni dilgiparangni tik ka·gimin ong·a. Uni gimin anga contest ka·chongmotgen. Ri-Bhoi a·jani Byrnihat police-rang sakgni manderangko sonani biscuit, jean crore 1-ni gita ong·a, uako niamni kosako badingani gimin rim·aha. Koborko man·ani gitade police-rang koborko man·e uamangko Byrnihat-niko pring 10 bajio rim·na tarisoaha. Uamang Scorpio gari ge·sa AS 01 EJ 6407-ko man·aha aro sonani biscuit ge 20, jean crore 1-ni gita ong·a, uako man·aha. Police-rang gariko salgipako aro saksa uano gadogipakoba rim·aha. Rim·a man·gipaoni saksa Abdullah Hussain aro Shanbolang Khayo ong·a, aro uamang Ladrymbai, Jaintia Hills-oni ong·a. Ia sonani biscuit-ko Ladrymbai-oni Assam-ona bading srukengachim. Iani kosako case-ko segataha, aro police-rang sing·sandianiko dakenga. Budbar salo North East Olympic Games 2022-ni bon·kamgipa salko Meghalaya a·dokni Shillong songjinmao ong·atangaha. Ia kal·susaanio medal bang·bate chee skanggipa position-ko Manipur a·dok man·aha. Uamang 2018-ni NEO Games-oba skanggipa ong·aha aro ia gnigipa NEO Games-oba skanggipani biapko ra·taiaha. Manipur a·dok ge 88 gold, ge 75 silver aro ge 77 bronze medal-rangko man·aha. Assam a·dok gnigipa biapko man·skaha. Uamang ge 79 gold, ge 61 silver aro ge 63 bronze-ko man·aha. Gittamgipa biapko Arunachal Pradesh a·dok man·skaha. Uamang ge 39 gold, ge 36 silver aro ge 37 bronze medal-ko man·aha. Ia game-ko sokchaksogipa Meghalaya a·dok brigipa biapko man·skaha. Skanggipa NEO Games-o Meghalaya a·dok dokgipa biapkosa man·achim aro gold medal ge·gittam mangmangsan man·aiachim. Indiba, ia chang Meghalaya a·dokni kal·susagiparang name kal·aha aro ge 36 gold, ge 35 silver aro ge 78 bronze-ko man·e brigipa biapona ra·doaha. Ia closing ceremony-o bakko ra·giparangoni mongsonggipa sokbagipa aro ia Games-ni Chief Patron-ara Meghalaya a·dokni Skotong Minister Conrad K Sangma ong·a. Unbaksa bang·bea minister-rang, official-rang, Meghalaya Police-ni Director General aro North East Olympic Association-ni member-rangba bakko ra·angaha. Skotong Minister trophy-rangko sualangaha. NEO-ni flag-ko Nagaland-ni Chef de Mission Neyali Angami-na ra·baenggipa NEO Games-ko sokachakna on·angaha. Skotong Minister aganku·patianiko on·mitingo an·tangni kusi ong·aniko parakatangaha. Ua dingtang dingtang a·dokni team-rang gimikkon kusi ong·bee mitelangaha aro congratulate ka·aha. Closing ceremony-ko nambee ong·atangaha aro namnamgipa dolrang gitrangko ring·e an·sengataha. Bon·kamao bomarangko ga·sue so·aha aro uni concert-koba ong·atangaha. of the second Northeast Olympics 2022. From the arrangements that have been made by the different officials and the different departments and the different teams that have made this games possible, I would also like to congratulate the athletes and the sportsperson. We have seen that this Northeast Olympics has not only raised the bar in terms of the kind of infrastructure, the kind of arrangements, and the kind of organization that has gone into the organizing of these games, but we have also seen that the athletes and sportsperson of the Northeast have performed exceptionally well. So many states have done so well in these games. Ian da·alna kobor ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa, khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer, bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. Most people in Madagascar live in undeveloped slums. In the capital, many families have no electricity, sanitation or running water. More than half the population of Madagascar, one of the poorest countries in the world, lives below the poverty line, and many young people try to survive on the streets with odd jobs, exposed to every danger. For these reasons, the service provided by the Salesians at the Notre Dame de Clairvaux Center is providential. Indeed, the case of young Carlos is another paradigmatic example of the suffering of young people and also of the hope and successes operated by the Salesians. The Notre Dame de Clairvaux Center, located near the international airport of Madagascar's capital, Antananarivo, is a work directed by the Sons of Don Bosco that houses more than 100 adolescents and young people between the ages of 12 and 22. The Salesian facility is a home for orphan, at-risk or street children who are offered comprehensive support, medical care, food, clothing, shelter and education. The Salesians' main goal is to offer a chance for a future to each of these minors and young people. To this end, they have a structured and robust schedule of activities and programs for technical and vocational training, automotive mechanics, welding, agriculture, animal husbandry, carpentry and masonry that respond to the skills of the youth and the needs of Malagasy society. While the war in Ukraine has now been going on for almost 9 months, and the cold weather and lack of electricity further threatened the lives of Ukrainian citizens, international Salesian support, carried out with foresight and thanks to the solidarity of so many benefactors, manages to transmit some energy to the population most in need. Since Russia launched a series of attacks on Ukraine's infrastructure, saving electricity has been a part of daily life for thousands of people. Power outages are increasingly common both in public and private lighting. Power outages caused by bombing and technical blockages to try to save as much power as possible so as not to overload the grid. The government has asked citizens to use it sparingly, being careful about the consumption of washing machines and electric stoves, especially during peak times in the morning and evening. According to Ukrainian grid operator Ukrenergo, about 1,000 specialists work around the clock in most difficult conditions and often risk their lives to restore power within hours of the bombing. We can maintain this pace thanks to previously built stocks of necessary equipment. In addition, we receive support from European network operators who are helping us with consumables and equipment to repair and restore our infrastructure facilities, says Volodymyr Kudrytskyi, head of Ukrenergo, in the Australian daily Der Standard. With an educational and charismatic identity-based approach, Salesians have decided to commit themselves to helping educators, families, the media and young people themselves recognize and defuse hate speech, discriminatory and violent messages circulating on social networks and beyond. According to the United Nations reports, a disturbing wave of xenophobia, racism and intolerance is emerging around the world, with a worrying rise in anti-Semitism, hatred of Muslims and persecution of Christians. There is also a simultaneous increase in bullying, cyberbullying and other discriminatory behavior, also fueled by the spread of social networks and the possibility of anonymity. In this regard, Pope Francis pointed out that social aggression finds in mobile devices and computers an unparalleled space for expansion. So-called hate speech poses a threat to social stability and peace. And precisely in response to this, to help provide a tool for reflection, especially for young people, on the issue of hate speech and related human rights violations, the Salesians through Don Bosco International, DBI, the body that represents the Salesian congregation to the institutions of the European Union, launched the No to Hate Speech campaign. In 2022, the Youth Missionary Volunteer Service Project of the Salesian Family, VJMFS in Spanish, turned 50, and the Salesian Province Sacred Heart of Jesus of Ecuador celebrated this anniversary Saturday, 12th November, with the Eucharist at the Shrine of Mary Help of Christians, El Girón, in the city of Quito. Volunteers, former volunteers, Volunteers Forever, VPS, and groups of the Salesian family gathered to thank God for the path of service they have followed. Father Francisco Sánchez, ECU Provincial, presided over the Mass and in his homily told the young people present that volunteering is just a step, a stepping stone in the proposal that God has for their life. He wants much more. He wants you active in society. He wants you to build it, to guide it. He wants you in the Church, in the Salesian family, sharing Don Bosco's charism and mission. He wants you, as Don Bosco said, happy in time and eternity. At the end of the Eucharist, a cultural event was organized in the gymnasium of the Salesian Polytechnic University, where the official anthem of the VJMFS was sung and various artistic performances were staged by the young people themselves. Furthermore, a commemorative gift was given to the Salesians, to the Daughters of Mary Help of Christians, to the Daughters of the Sacred Heart of Jesus and Mary, and to the laity who were part of the animation teams of the VJMFS project. On the eve of the first celebration of Mr. Artemide Zatti as the new canonized saint, last November 12, the Salesians of Samoa praised God with the priestly ordination of Father Antonio Lilia in their parish church of Falealupo on the island of Savai'i in Samoa. Antonio was ordained a priest by the laying on of hands and consecratory prayer of Monsignor Alapati Lui Mataeliga, Archbishop of Samoa-Apia. The day following his ordination, Don Antonio celebrated the Mass of Thanksgiving jointly with the feast of Saint Artemide Zatti in his local parish church in the presence of many families, friends and religious. So viewers, with that we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh, sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long. Sam pisa u Myntri Rangbah ha ki trai khyndew kiba pynneh ïa ki dieng ki siej. Hato ïakhun North East Olympic Games ki kyrtong Conrad, Banteidor bad Prestone? Khot ka Nongpoh Sports and Cultural Association ïa ki samla Ri Bhoi sha ka Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Bad la ai bor tang shipor ïa ki nongkitkam ka Achik Holistic Awakening Movement, Adokgre. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la sam pisa lyngba ki cheque Payment of Ecosystem Services, PES, sha ki trai khyndew kiba la mynjur ban pynneh ïa ki dieng ki siej ha ki jaka jong ki na ka bynta 5 snem nangne shakhmat. Ki longïing kiba don khyndew 5 hectare shaneng ki lah ban tyrwa ba ki kloi ban ïasoi bad teh soskular na ka bynta 5 snem ba kin ym pom ïa ki dieng ha ki jaka jong ki. Na ka liang ka sorkar kan siew 15,000 tyngka shi hectare man ka snem kum ka jingpynshlur ïa kane ka jingtyngkai jong ki ïa ki dieng ki siej kiba ïeng ha ki jaka jong ki. La mana ruh ïa ki trai khyndew ban pynngat dieng ha kine ki 5 snem ba la ïateh soskular. Ka sorkar ka la mang 50 klur tyngka ha kane ka snem na ka bynta kane ka jingthmu. U Myntri Rangbah u la sam ïa ki cheque sha ki longïing ha ka 17 tarik Naiwieng ha District Auditorium Tura, ha kaba la don lang ki nongsynshar ka district, CEM ka GHADC Albinish R Marak, ki ophisar na ka Forest Department, Tura Municipal Board bad ki Nokma na ki elaka kiba na ka West Garo Hills District. Anga changsatai na·simang sakantikon ia program-ona re·baanina anga gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikon anga mitela. Aro ia program-ni gamchataniko na·simang sakantian uina nanga. Maina jeko anga da·sio a·bachengo na·simangna aganengachim, ia program-o pangchake an·chingni Garo Hills-ni aro Meghalaya State-ni dingtang dingtang bakrango donggipa Community Reserve Forest-rangko nirokna, iarangko name rakkina aro iarangna simsakna da·alo ia dal·begipa program-ko Meghalaya government a·bachengataha. Unigimin iako successful an·ching ong·atna nanggen. Maina ian an·chingni environmental issues-rangko kragitan handle ka·na ia program namen gamchata. Unigimin environmentally, an·chingni global warming issues-rangko aro dingtang dingtang environment issues-rangko komiatna ba uani impact-rangko komiatna ia Green Scheme ba Green Meghalaya program namen gamchatbegipa program ge·sa ong·gen. Ka long kaei kaei kaba i thamula haduh katta katta ba ka sorkar Meghalaya bad ka Meghalaya State Olympic Association ki la pyndonkam ïa ka jingwan jong ka North East Olympic Games, NEOG, ban pyni paidbah da kaba taban ha ki surok, ki lad, ki dong bad ki kyndong kynshrot ka sor Shillong ïa ki dur ki dar tang ïa ki lai ngut ki nongïakhun bad nongai ring kiba kynthup ïa u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ki kam pynroi Sports u Bah Banteidor Lyngdoh bad u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong. Shano jah ki dur ki dar jong ki nongïalehkai ka jylla? Balei ym pyni pyrthei ïa ki dur ki dar jong ki ha kum kane ka juk pahuh? Don ka jaka ïa kiei kiei baroh. Ka Nongpoh Sports and Cultural Association, NSCA, mynta ka sngi ka 17 tarik Naiwieng ka la pynbna ba kan pynlong ïa ka lympung ïalehkai basketball ba la tip kum ka Nongpoh Sports and Cultural Association Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Ki nongpynïaid ki la pynbna ba tang ki team kiba na Ri Bhoi District yn shah bad ailad ban ïakhun ha kane ka lympung. Yn ai buskit pisa ïa ki nongjop. Kane ka lympung kan sdang naduh ka 10 tarik Nohprah haduh ka 20 tarik Nohprah 2022 ha madan basketball Sajer bad ha Saint Paul's Basketball Court. Ki nongpynïaid ka Nongpoh Sports and Cultural Association ki la pynbna ba ïa ki form lah ban ïoh na ophis u Rangbah Shnong ka Nongpoh Proper. Ka tarik ba khatduh ban pynpoi ïa ki form kan long ha lane shuwa ka 5 tarik u Nohprah 2022. Nga kyrpad ïa baroh ki team bad ki club ba kin sngewbha ban shim bynta khnang ba ngin da ïoh ban jied ïa ki khynnah kiban mih khmat na ka bynta kane ka Nongpoh ha kano kano ki bynta jong ki district, khamtam lei ha Shillong ne ha kiwei kiwei ki bynta ba kane ka basketball ha hapoh kine ki sngi ka la ai jingmyntoi shibun bha ïa ki khynnah. Te ngan ym kren bun bad baroh ki rules bad ki regulation hangne ngin sa ai ynda ngi la dep ïoh ïa baroh ki list jong ki player kiban wan shim bynta. U President ka Achik Holistic Awakening Movement u George P Momin u la pynskhem ïa kine ki nongkitkam jong ka thaiñ Adokgre na ka bynta 6 bnai kiba kynthup ïa u Marchbon R Marak, President, Tengkam R Sangma, Vice President, Hemant A Sangma, General Secretary, Bedinova R Marak, Assistant General Secretary, bad 52 ngut ki Executive Member. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. There's a powerful feeling, the weight is in the air. Maybe I'm a kid, I'm speaking to myself. Maybe I'm bored, I'm just tired of it all. I'm getting rich, or just a wild old fool. In the inner voice between me, can be right there, that's what you see. The eight states of the Northeast, Arunachal, Assam, Manipur, Meghalaya. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh ïa. Ale wan pynnang computer, bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o rimchaksoa, anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang: Tura MDC Bernard Marakko jail-oni wataha, Byrnihat Police sonani biscuit-ko man·a, North East Olympic Games 2022-ko matchotata. Chu·gimikgipa koborrang. Budbaro Tura MDC aro BJP-ni dilgipa Bernard Marakko jail-oni wataha, BJP-ni me·chikma dolrang namen katchae rimchaksoaniko dakangaha. Bernard Marakni kobor ra·timgiparangna an·tangni kusi ong·aniko agananga, aro kakket pangnan chea ine agandapangaha. Ua Isolko uani bi·chakaniko knachakanina mittele agananga, aro uana chakgiparang Prime Minister Narendra Modi, Rajnath Singh, Ernest Mawrie, Chuba Ao, Sanbor Shullai aro a·dokni gipin BJP dilgiparangkoba mittelangaha. Bernard Marak re·baenggipa 2023 election-o South Turana contest ka·anggen ine parakatangaha. MDC Bernard Marak, Sombar salo Meghalaya High Court-oni bail ka·ako man·a. Bernard Marakni kosako farmhouse aro bi·sarangko namgija kam ka·dila ine tol·e potragipani gimin, mamung sakki dongjani gimino Bernard Marakko Single Bench of Justice W Diengdoh uako wataha. Sakantin bi·engachim, maina je obosta ong·aha, ia ong·na nangjachim. Indiba je ong·aha, iko Nokgipaoniko ra·chaka. Dake ia angni custody donga gimik Nokgipao bi·aha, mongsongbate A·chik a·songni dingtanganina, aro A·chik a·songni tangdoanina, ina bi·aha. Aro da·al an·ching nikna man·enga, kakket pangnan chetelaia. Uni dingtangmancha da·alni salo anga Nokgipa Isolko mittelan baksana, aro pilak chini party-ni dilgiparang, chini party-o kam ka·enggipa manderang, aro angna chotchanggija bi·chakgipa sakantiko da·alo mittelna gita sika. Maina ia da·al jakete long·ani ming 28 case-ko ani kosako uamang list-ko mesokaha. Indiba da·alo sakantini chotchanggija bi·anichi da·alo angko release ka·na gita man·aha. Uni gimin Isolko mittelan baksana ia dilgipa sakantiko aro angni supporter sakantiko, party-ni dilgipa aro chotchanggija angna bi·chakgipa sakantiko mittelna gita kusi ong·a. Sir, nang·kore iara politically kal·ama ma, case ong·na nangin ong·achim? Iako da·o mikkangchi ma·siangaigen, maina judicial system-o chinga raken bebera·a. An·chingni court, an·chingni judge-rang ia gimikkon da·o mai kaket, mai kaket ong·ja uko a·gisakna somoini kri parakangaigen. Uni gimin da·alo ia situation ba ia obostani, ia obostao angko ka·atanide a·gisak gimikan ma·sia, uko anga talatna nangjawa. Political ong·ama ong·ja, na·sima sakantian ma·sia. Uni gimin anga iko darangkoba jaksi ote mesokna sikja. Beben Nokgipa Isol an·ching baksa dongaha, Nokgipa Isol ang baksa pangnan dongaha, angko bilake rakkiaha, sal 33 angko police custody dongenchimoba, angko saksan chipchange dongenchimoba, bi·anichi ia dakrikaniko ba ia obostako chena gita man·aha, iakosan aganna skai. Acha sir, nang·kore jelo dongmitingo maming harassment-rang ka·a dongchim? Oba rangko ang darangko matnangna sikja. Da·alo anga namgipa gisikko ra·eming re·baenga, tom·tomani baksa re·baenga, anga darangkoba ka·o nange re·bajaenga. Indiba Garo Hills-na dingtanganiko nanga, an·ching Meghalaya a·dokna dingtanganiko nanga. Ia dingtanganiko ra·bana gita da·alo an·tangko kangkare kae anga da·alni salo jatna a·songna anga ku·rachakna ska. Sir, na·a ia election-na contest ka·genma? Awe, anga contest ka·gen. Anga contest ka·gen. Anga South Tura-o, angni party-ni dongipa seat-on anga contest ka·gen. Haida anga Chief Minister ming susana nangnaba donga. Aro ia angni party-ni dilgiparangni tik ka·gimin ong·a. Uni gimin anga contest ka·chongmotgen. Ri Bhoi a·jani Byrnihat police-rang sakgni manderangko sonani biskit jean crore 1-ni gita ong·a, uako niamni kosako badingani gimin rim·aha. Koborko man·ani gitade police-rang koborko man·e uamangko Byrnihat-niko pring 10 bajio rim·na tarisoaha. Uamang Scorpio gari ge·sa AS01 EJ 6407-ko man·aha aro sonani biskit ge 20 jean crore 1-ni gita ong·a, uako man·aha. Police-rang gariko salgipako aro saksa uano gadogipakoba rim·aha. Rim·a man·gipaoni saksa Abdullah Hussain aro Shanbolang Khayong ong·a, aro uamang Ladrymbai, Jaintia Hills-oni ong·a. Ia sonani biskitko Ladrymbai-oni Assam-ona badingsrukengachim, iani kosako case-ko segataha, aro police-rang sing·sandianiko dakenga. Budbar salo North East Olympic Games 2022-ni bon·kamgipa salko Meghalaya a·dokni Shillong songjinmao ong·atangaha. Ia kal·susaanio medal bang·bate chee skanggipa position-ko Manipur a·dok man·aha. Uamang 2018-ni NEO Games-oba skanggipa ong·aha aro ia gnigipa NEO Games-oba skanggipani biapko ra·taiaha. Manipur a·dok ge 88 gold, ge 75 silver aro ge 77 bronze medal-rangko man·aha. Assam a·dok gnigipa biapko man·skaha. Uamang ge 79 gold, ge 61 silver aro ge 63 bronze-ko man·aha. Gittamgipa biapko Arunachal Pradesh a·dok man·skaha. Uamang ge 39 gold, ge 36 silver aro ge 37 bronze medal-ko man·aha. Ia game-ko sokchaksogipa Meghalaya a·dok brigipa biapko man·skaha. Skanggipa NEO Games-o Meghalaya a·dok dokgipa biapkosa man·achim aro gold medal ge·gittam mangmangsan man·aiachim. Indiba ia chang Meghalaya a·dokni kal·susagiparang name kal·aha aro ge 36 gold, ge 35 silver aro ge 78 bronze-ko man·e brigipa biapona ra·doaha. Ia closing ceremony-o bakko ra·giparangoni mongsonggipa sokbagipa aro ia Games-ni Chief Patron-ara Meghalaya a·dokni Skotong Minister Conrad K Sangma ong·a. Unbaksa bang·bea minister-rang, official-rang, Meghalaya Police-ni Director General aro North East Olympic Association-ni member-rangba bakko ra·angaha. Skotong Minister trophy-rangko sualangaha. NEO-ni flag-ko Nagaland-ni Chef de Mission Neyali Angami-na re·baenggipa NEO Games-ko sokachakna on·angaha. Skotong Minister agan ku·patianiko on·mitingo an·tangni kusi ong·aniko parakatangaha. Ua dingtang dingtang a·dokni team-rang gimikkon kusi ong·bee mitelangaha aro congratulate ka·aha. Closing ceremony-ko nambee ong·atangaha aro namnamgipa dolrang gitrangko ring·e an·sengataha. Bon·kamao bomarangko ga·sue so·aha aro uni concert-koba ong·atangaha. Of the second Northeast Olympics 2022. From the arrangements that have been made by the different officials and the different departments and the different teams that have made this games possible, I would also like to congratulate the athletes and the sports person. We have seen that this Northeast Olympics has not only raised the bar in terms of the kind of infrastructure, the kind of arrangements, and the kind of organization that has gone into the organizing of these games. But we have also seen that the athletes and sportspersons of the Northeast have performed exceptionally well. So many states have done so well in these games. Ian dal·na kobor ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer, bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. Most people in Madagascar live in undeveloped slums. In the capital, many families have no electricity, sanitation, or running water. More than half the population of Madagascar, one of the poorest countries in the world, lives below the poverty line, and many young people try to survive on the streets with odd jobs, exposed to every danger. For these reasons, the service provided by the Salesians at the Notre Dame de Clairvaux Center is providential. Indeed, the case of young Carlos is another paradigmatic example of the suffering of young people and also of the hope and successes operated by the Salesians. The Notre Dame de Clairvaux Center, located near the international airport of Madagascar's capital, Antananarivo, is a work directed by the Sons of Don Bosco that houses more than 100 adolescents and young people between the ages of 12 and 22. The Salesian facility is a home for orphan, at-risk or street children who are offered comprehensive support, medical care, food, clothing, shelter and education. The Salesians' main goal is to offer a chance for a future to each of these minors and young people. To this end, they have a structured and robust schedule of activities and programs for technical and vocational training, automotive mechanics, welding, agriculture, animal husbandry, carpentry, and masonry that respond to the skills of the youth and the needs of Malagasy society. While the war in Ukraine has now been going on for almost 9 months, and the cold weather and lack of electricity further threatened the lives of Ukrainian citizens, international Salesian support, carried out with foresight and thanks to the solidarity of so many benefactors, manages to transmit some energy to the population most in need. Since Russia launched a series of attacks on Ukraine's infrastructure, saving electricity has been a part of daily life for thousands of people. Power outages are increasingly common both in public and private lighting. Power outages caused by bombing and technical blockages to try to save as much power as possible so as not to overload the grid. The government has asked citizens to use it sparingly, being careful about the consumption of washing machines and electric stoves, especially during peak times in the morning and evening. According to Ukrainian grid operator Ukrenergo, about 1,000 specialists work around the clock in most difficult conditions and often risk their lives to restore power within hours of the bombing. We can maintain this pace thanks to previously built stocks of necessary equipment. In addition, we receive support from European network operators who are helping us with consumables and equipment to repair and restore our infrastructure facilities, says Volodymyr Kudrytskyi, head of Ukrenergo, in the Australian daily Der Standard. With an educational and charismatic identity-based approach, Salesians have decided to commit themselves to helping educators, families, the media, and young people themselves recognize and defuse hate speech, discriminatory and violent messages circulating on social networks and beyond. According to the United Nations reports, a disturbing wave of xenophobia, racism, and intolerance is emerging around the world, with a worrying rise in anti-Semitism, hatred of Muslims, and persecution of Christians. There is also a simultaneous increase in bullying, cyberbullying, and other discriminatory behavior, also fueled by the spirit of social networks and the possibility of anonymity. In this regard, Pope Francis pointed out that social aggression finds in mobile devices and computers an unparalleled space for expansion. So-called hate speech poses a threat to social stability and peace. And precisely in response to this, to help provide a tool for reflection, especially for young people, on the issue of hate speech and related human rights violations, the Salesians through Don Bosco International, DBI, the body that represents the Salesian congregation to the institutions of the European Union, launched the No to Hate Speech campaign. In 2022, the Youth Missionary Volunteer Service Project of the Salesian Family, VJMFS in Spanish, turned 50, and the Salesian Province Sacred Heart of Jesus of Ecuador celebrated this anniversary Saturday, 12th November, with the Eucharist at the Shrine of Mary Help of Christians, El Girón, in the city of Quito. Volunteers, former volunteers, Volunteers Forever, VPS, and groups of the Salesian Family gathered to thank God for the path of service they have followed. Father Francisco Sanchez, ECU Provincial, presided over the Mass and in his homily told the young people present that volunteering is just a step, a stepping stone in the proposal that God has for their life. He wants much more. He wants you active in society. He wants you to build it, to guide it. He wants you in the church, in the Salesian family, sharing Don Bosco's charism and mission. He wants you, as Don Bosco said, happy in time and eternity. At the end of the Eucharist, a cultural event was organized in the gymnasium of the Salesian Polytechnic University, where the official anthem of the VJMFS was sung and various artistic performances were staged by the young people themselves. Furthermore, a commemorative gift was given to the Salesians, to the Daughters of Mary Help of Christians, to the Daughters of the Sacred Heart of Jesus and Mary, and to the laity who were part of the animation teams of the VJMFS project. On the eve of the first celebration of Mr. Artemide Zatti as the new canonized saint last November 12, the Salesians of Samoa praised God with the priestly ordination of Father Antonio Lilia in their parish church of Falealupo on the island of Savai'i in Samoa. Antonio was ordained a priest by the laying on of hands and consecratory prayer of Monsignor Alapati Lui Mataeliga, Archbishop of Samoa-Apia. The day following his ordination, Don Antonio celebrated the Mass of Thanksgiving jointly with the feast of Saint Artemide Zatti in his local parish church in the presence of many families, friends and religious. So viewers, with that we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh, sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long. Sam pisa u Myntri Rangbah ha ki trai khyndew kiba pynneh ïa ki dieng ki siej. Hato ïakhun North East Olympic Games ki kyrtong Conrad, Banteidor bad Prestone? Khot ka Nongpoh Sports and Cultural Association ïa ki samla Ri Bhoi sha ka Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Bad la ai bor tang shipor ïa ki nongkitkam ka A·chik Holistic Awakening Movement, Adokgre. Bad mynta ngin pha sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la sam pisa lyngba ki cheque Payment of Ecosystem Services, PES, sha ki trai khyndew kiba la mynjur ban pynneh ïa ki dieng ki siej ha ki jaka jong ki na ka bynta 5 snem nangne sha khmat. Ki longïing kiba don khyndew 5 hektar shaneng ki lah ban tyrwa ba ki kloi ban ïasoi bad teh soskular na ka bynta 5 snem ba kin ym pom ïa ki dieng ha ki jaka jong ki. Na ka liang ka sorkar kan siew 15,000 tyngka shi hektar man ka snem kum ka jingpynshlur ïa kane ka jingtyngkai jong ki ïa ki dieng ki siej kiba ïeng ha ki jaka jong ki. La mana ruh ïa ki trai khyndew ban pynngat dieng ha kine ki 5 snem ba la ïateh soskular. Ka sorkar ka la mang 50 klur tyngka ha kane ka snem na ka bynta kane ka jingthmu. U Myntri Rangbah u la sam ïa ki cheque sha ki longïing ha ka 17 tarik Naiwieng ha District Auditorium Tura, ha kaba la don lang ki nongsynshar ka district, CEM ka GHADC Albinush R Marak, ki ophisar na ka Forest Department, Tura Municipal Board bad ki nokma na ki elaka kiba na ka West Garo Hills District. Anga changsatai na·simang sakantikon ia program-ona re·baanina anga gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikon anga mitela. Aro ia program-ni gamchataniko na·simang sakantian uina nanga. Maina jeko anga da·sio a·bachengo na·simangna aganengachim. Ia program-o pangchake chingni Garo Hills-ni aro Meghalaya State-ni dingtang dingtang bakrango donggipa Community Reserve Forest-rangko nirokna, iarangko name rakkina aro iarangna simsakna da·alo ia dal·begipa program-ko Meghalaya government a·bachengataha. Unigimin iako successful an·ching ong·atna nanggen. Maina ian an·chingni environmental issues-rangko kragitan handle ka·na ia program namen gamchata. Unigimin environmentally an·chingni global warming issues-rangko aro dingtang dingtang environment issues-rangko komiatna ba uani impact-rangko komiatna ia Green Scheme ba Green Meghalaya Program namen gamchatbegipa program ge·sa ong·gen. Ka long kaei kaei kaba i thamula haduh katta katta ba ka sorkar Meghalaya bad ka Meghalaya State Olympic Association ki la pyndonkam ïa ka jingwan jong ka North East Olympic Games, NEOG, ban pyni paidbah da kaba taban ha ki surok, ki lad, ki dong bad ki kyndong kynshrot ka sor Shillong ïa ki dur ki dar, tang ïa ki lai ngut ki nongïakhun bad nongai ring kiba kynthup ïa u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ki kam pynroi Sports u Bah Banteidor Lyngdoh bad u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong. Shano jah ki dur ki dar jong ki nongïalehkai ka jylla, balei ym pyni pyrthei ïa ki dur ki dar jong ki ha kum kine ki juk pahuh. Don ka jaka ïa kiei kiei baroh. Ka Nongpoh Sports and Cultural Association, NSCA, mynta ka sngi ka 17 tarik Naiwieng ka la pynbna ba kan pynlong ïa ka lympung ïalehkai basketball ba la tip kum ka Nongpoh Sports and Cultural Association Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Ki nongpynïaid ki la pynbna ba tang ki team kiba na Ri Bhoi District yn shah bad ai lad ban ïakhun ha kane ka lympung, yn ai buskit pisa ïa ki nongjop. Kane ka lympung kan sdang naduh ka 10 tarik Nohprah haduh ka 20 tarik Nohprah 2022 ha madan basketball Sajer bad ha Saint Paul's Basketball Court. Ki nongpynïaid ka Nongpoh Sports and Cultural Association ki la pynbna ba ïa ki form lah ban ïoh na office u Rangbah Shnong ka Nongpoh Proper. Ka tarik ba khatduh ban pynpoi ïa ki form kan long ha lane shwa ka 5 tarik u Nohprah 2022. Nga kyrpad ïa baroh ki team bad ki club ba kin sngewbha ban shim bynta khnang ba ngin da ïoh ban jied ïa ki khynnah ki ban mih khmat na ka bynta kane ka Nongpoh ha kano kano ki bynta jong ki district, khamtam lei ha Shillong ne ha kiwei kiwei ki bynta. Ba kane ka basketball hapoh kine ki sngi ka la ai jingmyntoi shibun bha ïa ki khynnah. Te ngan ym kren bun bad baroh ki rules bad ki regulation hangne ngin sa ai, ynda ngi la dep ïoh ïa baroh ki list jong ki player ki ban wan shim bynta. U President ka Achik Holistic Awakening Movement u George P Momin u la pynskhem ïa kine ki nongkitkam jong ka thaiñ Adogri na ka bynta hynriew bnai kiba kynthup ïa u Marchbon R Marak, President, Tengkam R Sangma, Vice President, Hemant A Sangma, General Secretary, Bedinova R Marak, Assistant General Secretary, bad 52 ngut ki Executive Member. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. There's a powerful feeling, the weight is in the air. Maybe I can't, I'm speaking to myself. Maybe I won't, I'm just tired of it all. I'm getting bored, it's just a wild old fall. In the inner voice between me, can you tell me what's the scene? The Eight states of the Northeast, Arunachal, Assam, Manipur, Meghalaya. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ. Naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh ïa. Khamtam kito ki ba la trei, ki ba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh ïa, bad kito ki khynnah ki ba trei ha ki sngi poh ïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o rimchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang, Tura MDC Bernard Marakko jeloni wataha, Byrnihat Police sonani biskitko man·a, North East Olympic Games Hajalgni Kolgrikgniko matchotata. Jugmikba koborrang, Budbaro Tura MDC aro BJP-ni dilgipa Bernard Marakko jeloni wataha, BJP-ni me·chikma dolrang namen katchae rimchaksoaniko dakangaha. Bernard Marak kobor ra·timgiparangna an·tangni kusi ong·aniko agananga, aro kakket pangnan chea ine agandapangaha. Ua Isolko uani bi·chakaniko knachakanina mitele agananga, aro una chakgiparang Prime Minister Narendra Modi, Rajnath Singh, Ernest Mawrie, Chuba Ao, Sanbor Shullai aro a·dokni gipin BJP dilgiparangkoba mitelangaha. Bernard Marak re·baenggipa 2023 election-o South Turana contest ka·anggen ine parakatangaha. MDC Bernard Marak, Sombar salo Meghalaya High Court-oni bail ka·ako man·a. Bernard Marakni kosako farmhouse aro bi·sarangko namgija kam ka·dila ine tol·e potragipani gimin, maming sakki dongjani gimino Bernard Marakko Single Bench of Justice W Diengdoh uako wataha. Sakantian bi·engachim, maina je obosta ong·aha, ia ong·na nangjachim. Indiba je ong·aha, iko Nokgipaoniko ra·chaka. Dege ia angni custody donga gimik Nokgipao bi·aha, mongsongbate A·chik A·songni dingtanganina, aro A·chik A·songni tangdoanina ine bi·aha. Aro dal·a an·ching nikna man·enga, kakket pangnan chetelaia. Uni gimin dingtangmancha dal·ni salo anga Nokgipa Isolko mitelan baksana, aro pilak chini partyni dilgiparang, chini partyo kam ka·enggipa manderang, aro angna chotchanggija bi·chakgipa sakantiko dal·o mitelna gita sika. Maina ia dal jakete long·ani ming 28 case-ko angni kosako uamang list-ko mesokaha. Indiba dal·o sakantini chotchanggija bi·anichi dal·o angko release ka·na gita man·aha. Uni gimin Isolko mitelan baksana ia dilgipa sakantiko aro angni supporter sakantiko, partyni dilgipa aro chotchanggija angna bi·chakgipa sakantiko mitelna gita kusi ong·a. Sir, nangkore iara politically kal·ama ma case ong·na nangin ong·achim? Iako da·o mikkangchi ma·siangaigen, maina judicial system-o chinga raken bebe ra·a, an·chingni court, an·chingni judge-rang ia gimikkon da·o mai kakket, mai kakket ong·ja uko a·gisakna somoini kri parakangaigen. Uni gimin da·alo ia situation ba ia obostani, ia obostao angko ga·akatanide a·gisak gimikan ma·sia, uko anga talatna nangjawa. Political ong·ama ong·ja, na·sima sakantian ma·sia. Uni gimin anga iko darangkoba jaksi ote mesokna sikja. Indiba Nokgipa Isol an·ching baksa dongaha, Nokgipa Isol ang baksa pangnan dongaha, angko bilake rakkiaha, sal 33 angko police custody donengchimoba, angko saksan chipchange donengchimoba, bi·anichi ia dakgrikaniko ba ia obostako chena gita man·aha, iakosan agana sikaia. Acha sir, nangkore jail-o dongmitingo maming harassment-rang ka·a dongachim? Anga darangko matnangna sikja. Dal·o anga namgipa gisikko ra·eming re·baenga, tom·tomani baksa re·baenga, anga darangkoba ka·onange re·bajaenga. Indiba Garo Hills-na dingtanganiko nanga, an·ching Meghalaya a·dokna dingtanganiko nanga. Ia dingtanganiko ra·bana gita dal·o an·tangko kangkare kae anga dal·ni salo jatna a·songna anga ku·rachakna sika. Sir, na·a ia election-o na·a contest ka·genma? Oe, anga contest ka·gen. Anga contest ka·gen. Anga South Turao angni partyni dongipa seat-on anga contest ka·gen. Haida anga Chief Minister-ming susana nangnaba donga. Aro ia angni partyni dilgiparangni tik ka·gimin ong·a. Uni gimin anga contest ka·chongmotgen. Ri-Bhoi a·jani Byrnihat police-rang sakgni manderangko sonani biscuit jean crore 1-ni gita ong·a, uako niamni kosako badingani gimin rim·aha. Koborko man·ani gitade police-rang koborko man·e uamangko Byrnihatniko pring 10 bajio rim·na tarisoaha. Uamang Scorpio gari ge·sa AS01EJ6407-ko man·aha aro sonani biscuit ge 20 jean crore 1-ni gita ong·a, uako man·aha. Police-rang gariko salgipako aro saksa uano gadogipakoba rim·aha. Rim·a man·gipaoni saksa Abdullah Hussain aro Shanbolang Khayong ong·a, aro uamang Ladrymbai Jaintia Hills-oni ong·a. Ia sonani biscuit-ko Ladrymbai-oni Assam-ona bading srukengachim, iani kosako case-ko segataha, aro police-rang sing·sandianiko dakenga. Budbar salo North East Olympic Games 2022-ni bon·kamgipa salko Meghalaya a·dokni Shillong songjinmao ong·atangaha. Ia kal·susaanio medal bang·bate chee skanggipa position-ko Manipur a·dok man·aha. Uamang 2018-ni NEO Games-oba skanggipa ong·aha aro ia gnigipa NEO Games-oba skanggipani biapko ra·taiaha. Manipur a·dok ge 88 gold, ge 75 silver aro ge 77 bronze medal-rangko man·aha. Assam a·dok gnigipa biapko man·skaaha. Uamang ge 79 gold, ge 61 silver aro ge 63 bronze-ko man·aha. Gittamgipa biapko Arunachal Pradesh a·dok man·skaha. Uamang ge 39 gold, ge 36 silver aro ge 37 bronze medal-ko man·aha. Ia game-ko sokchaksogipa Meghalaya a·dok brigipa biapko man·skaha. Skanggipa NEO Games-o Meghalaya a·dok dokgipa biapkosa man·achim aro gold medal ge·gittam mangmangsan man·aiachim. Indiba, ia chang Meghalaya a·dokni kal·susagiparang name kal·aha aro ge 36 gold, ge 35 silver aro ge 78 bronze-ko man·e brigipa biapona ra·doaha. Ia closing ceremony-o bakko ra·giparangoni mongsonggipa sokbagipa aro ia games-ni chief patron-ara Meghalaya a·dokni skotong minister Conrad K Sangma ong·a. Unbaksa bang·bea minister-rang, official-rang, Meghalaya Police-ni Director General aro North East Olympic Association-ni member-rangba bakko ra·angaha. Skotong minister trophy-rangko sualangaha. NEO-ni flag-ko Nagaland-ni Chief de Mission Neyali Angami-na re·baenggipa NEO Games-ko sokachakna on·angaha. Skotong minister agan ku·patianiko on·mitingo an·tangni kusi ong·aniko parakatangaha. Ua dingtang dingtang a·dokni team-rang gimikkon kusi ong·bee mitelangaha aro congratulate ka·aha. Closing ceremony-ko nambee ong·atangaha aro namnamgipa dolrang gitrangko ring·e an·sengataha. Bon·kamao bomarangko ga·sue so·aha aro uni concert-koba ong·atangaha. Of the second Northeast Olympics 2022. From the arrangements that have been made by the different officials and the different departments and the different teams that have made this games possible, I would also like to congratulate the athletes and the sports person. We have seen that this Northeast Olympics has not only raised the bar in terms of the kind of infrastructure, the kind of arrangements, and the kind of organization that has gone into the organizing of these games, but we have also seen that the athletes and sports person of the Northeast have performed exceptionally well. So many states have done so well in these games. Ian da·alna kobor ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam, kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer, bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. Most people in Madagascar live in undeveloped slums. In the capital, many families have no electricity, sanitation, or running water. More than half the population of Madagascar, one of the poorest countries in the world, lives below the poverty line, and many young people try to survive on the streets with odd jobs, exposed to every danger. For these reasons, the service provided by the Salesians at the Notre Dame de Clairvaux Center is providential. Indeed, the case of young Carlos is another paradigmatic example of the suffering of young people and also of the hope and successes operated by the Salesians. The Notre Dame de Clairvaux Center, located near the international airport of Madagascar's capital, Antananarivo, is a work directed by the Sons of Don Bosco that houses more than 100 adolescents and young people between the ages of 12 and 22. The Salesian facility is a home for orphan, at-risk or street children who are offered comprehensive support, medical care, food, clothing, shelter and education. The Salesians' main goal is to offer a chance for a future to each of these minors and young people. To this end, they have a structured and robust schedule of activities and programs for technical and vocational training, automotive mechanics, welding, agriculture, animal husbandry, carpentry, and masonry that respond to the skills of the youth and the needs of Malagasy society. While the war in Ukraine has now been going on for almost 9 months, and the cold weather and lack of electricity further threatened the lives of Ukrainian citizens, international Salesian support, carried out with foresight and thanks to the solidarity of so many benefactors, manages to transmit some energy to the population most in need. Since Russia launched a series of attacks on Ukraine's infrastructure, saving electricity has been a part of daily life for thousands of people. Power outages are increasingly common both in public and private lighting. Power outages caused by bombing and technical blockages to try to save as much power as possible so as not to overload the grid. The government has asked citizens to use it sparingly, being careful about the consumption of washing machines and electric stoves, especially during peak times in the morning and evening. According to Ukrainian grid operator Ukrenergo, about 1,000 specialists work around the clock in most difficult conditions and often risk their lives to restore power within hours of the bombing. We can maintain this pace thanks to previously built stocks of necessary equipment. In addition, we receive support from European network operators who are helping us with consumables and equipment to repair and restore our infrastructure facilities, says Volodymyr Kudrytskyi, head of Ukrenergo, in the Australian daily Der Standard. With an educational and charismatic identity-based approach, Salesians have decided to commit themselves to helping educators, families, the media and young people themselves recognize and diffuse hate speech, discriminatory and violent messages circulating on social networks and beyond. According to the United Nations reports, a disturbing wave of xenophobia, racism and intolerance is emerging around the world, with a worrying rise in anti-Semitism, hatred of Muslims and persecution of Christians. There is also a simultaneous increase in bullying, cyberbullying and other discriminatory behavior, also fueled by the spread of social networks and the possibility of anonymity. In this regard, Pope Francis pointed out that social aggression finds in mobile devices and computers an unparalleled space for expansion. So-called hate speech poses a threat to social stability and peace. And precisely in response to this, to help provide a tool for reflection, especially for young people, on the issue of hate speech and related human rights violations, the Salesians through Don Bosco International, DBI, the body that represents the Salesian congregation to the institutions of the European Union, launched the No to Hate Speech campaign. In 2022, the Youth Missionary Volunteer Service Project of the Salesian Family, VJMFS in Spanish, turned 50, and the Salesian Province Sacred Heart of Jesus of Ecuador celebrated this anniversary Saturday, 12th November, with the Eucharist at the Shrine of Mary Help of Christians, El Girón, in the city of Quito. Volunteers, former volunteers, Volunteers Forever, VPS, and groups of the Salesian Family gathered to thank God for the path of service they have followed. Father Francisco Sanchez, ECU Provincial, presided over the Mass and in his homily told the young people present that volunteering is just a stepping stone in the proposal that God has for their life. He wants much more. He wants you active in society. He wants you to build it, to guide it. He wants you in the church, in the Salesian Family, sharing Don Bosco's charism and mission. He wants you, as Don Bosco said, happy in time and eternity. At the end of the Eucharist, a cultural event was organized in the gymnasium of the Salesian Polytechnic University, where the official anthem of the VJMFS was sung and various artistic performances were staged by the young people themselves. Furthermore, a commemorative gift was given to the Salesians, to the Daughters of Mary Help of Christians, to the Daughters of the Sacred Heart of Jesus and Mary, and to the laity who were part of the animation teams of the VJMFS project. On the eve of the first celebration of Mr. Artemide Zatti as the new canonized saint last November 12, the Salesians of Samoa praised God with the priestly ordination of Father Antonio Lilia in their parish church of Falealupo on the island of Savai'i in Samoa. Antonio was ordained a priest by the laying on of hands and consecratory prayer of Monsignor Alapati Lui Mataeliga, Archbishop of Samoa-Apia. The day following his ordination, Don Antonio celebrated the Mass of Thanksgiving jointly with the feast of Saint Artemide Zatti in his local parish church in the presence of many families, friends and religious. So, viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh, sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long. Sam pisa u Myntri Rangbah ha ki trai khyndew kiba pynneh ïa ki dieng ki siej. Hato ïakhun North East Olympic Games ki kyrtong Conrad, Banteidor bad Prestone? Khot ka Nongpoh Sports and Cultural Association ïa ki samla Ri Bhoi sha ka Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Bad la ai bor tang shipor ïa ki nongkitkam ka A·chik Holistic Awakening Movement, Adokgre. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la sam pisa lyngba ki cheque Payment of Ecosystem Services, PES, sha ki trai khyndew kiba la mynjur ban pynneh ïa ki dieng ki siej ha ki jaka jong ki na ka bynta 5 snem nangne sha khmat. Ki longïing kiba don khyndew 5 hektar shaneng ki lah ban tyrwa ba ki kloi ban ïasoi bad teh soskular na ka bynta 5 snem ba kin ym pom ïa ki dieng ha ki jaka jong ki. Na ka liang ka sorkar kan siew 15,000 tyngka 1 hektar man ka snem kum ka jingpynshlur ïa kane ka jingtyngkai jong ki ïa ki dieng ki siej kiba ïeng ha ki jaka jong ki. La mana ruh ïa ki trai khyndew ban pynngat dieng ha kine ki 5 snem ba la ïateh soskular. Ka sorkar ka la mang 50 klur tyngka ha kane ka snem na ka bynta kane ka jingthmu. U Myntri Rangbah u la sam ïa ki cheque sha ki longïing ha ka 17 tarik Naiwieng ha District Auditorium Tura, ha kaba la don lang ki nongsynshar ka district, CEM ka GHADC Albinush R Marak, ki ophisar na ka Forest Department, Tura Municipal Board bad ki nokma na ki elaka kiba na ka West Garo Hills District. Anga changsatai na·simang sakantikon ia program-ona re·baanina anga gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikon anga mitela. Aro ia program-ni gamchataniko na·simang sakantian uina nanga. Maina jekon anga da·sio a·bachengo na·simangna aganengachim. Ia program-o pangchake an·chingni Garo Hills-ni aro Meghalaya State-ni dingtang dingtang bakrango donggipa Community Reserve Forest-rangko nirokna, iarangko name rakkina aro iarangna simsakna da·alo ia dal·begipa program-ko Meghalaya government a·bachengataha. Unigimin iako successful an·ching ong·atna nanggen. Maina ian an·chingni environmental issues-rangko kragitan handle ka·na ia program namen gamchata. Unigimin environmentally an·chingni global warming issues-rangko aro dingtang dingtang environment issues-rangko komiatna ba uani impact-rangko komiatna ia Green Scheme ba Green Meghalaya Program namen gamchatbegipa program ge·sa ong·gen. Ka long kaei kaei kaba ithamula haduh katta katta ba ka sorkar Meghalaya bad ka Meghalaya State Olympic Association ki la pyndonkam ïa ka jingwan jong ka North East Olympic Games, NEOG, ban pyni paidbah da kaba taban ha ki surok, ki lad, ki dong bad ki kyndong kynshrot ka sor Shillong ïa ki dur ki dar, tang ïa ki lai ngut ki nongïakhun bad nongai ring kiba kynthup ïa u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ki kam pynroi Sports u Bah Banteidor Lyngdoh bad u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong. Shano jah ki dur ki dar jong ki nongïalehkai ka jylla, balei ym pyni pyrthei ïa ki dur ki dar jong ki ha kum kane ka juk pahuh? Don ka jaka ïa kiei kiei baroh. Ka Nongpoh Sports and Cultural Association, NSCA, mynta ka sngi ka 17 tarik Naiwieng ka la pynbna ba kan pynlong ïa ka lympung ïalehkai basketball ba la tip kum ka Nongpoh Sports and Cultural Association Christmas Cup Basketball Tournament 2022. Ki nongpynïaid ki la pynbna ba tang ki team kiba na Ri Bhoi District yn shah bad ai lad ban ïakhun ha kane ka lympung. Yn ai buskit pisa ïa ki nongjop. Kane ka lympung kan sdang naduh ka 10 tarik Nohprah haduh ka 20 tarik Nohprah 2022 ha madan basketball Sajer bad ha Saint Paul's Basketball Court. Ki nongpynïaid ka Nongpoh Sports and Cultural Association ki la pynbna ba ïa ki form lah ban ïoh na ophis u Rangbah Shnong ka Nongpoh Proper. Ka tarik ba khatduh ban pynpoi ïa ki form kan long ha lane shwa ka 5 tarik u Nohprah 2022. Nga kyrpad ïa baroh ki team bad ki club ba kin sngewbha ban shim bynta khnang ba ngin da ïoh ban jied ïa ki khynnah kiban mih khmat na ka bynta kane ka Nongpoh ha kano kano ki bynta jong ki district, khamtam lei ha Shillong ne ha kiwei kiwei ki bynta ba kane ka basketball hapoh kine ki sngi ka la ai jingmyntoi shibun bha ïa ki khynnah. Te ngan ym kren bun bad baroh ki rules bad ki regulation hangne ngin sa ai, ynda ngi la dep ïoh ïa baroh ki list jong ki player kiban wan shim bynta. U President ka Achik Holistic Awakening Movement u George P Momin u la pynskhem ïa kine ki nongkitkam jong ka thaiñ Adogre na ka bynta 6 bnai kiba kynthup ïa u Machbon R Marak, President, Tengkam R Sangma, Vice President, Hemant A Sangma, General Secretary, Bedinova R Marak, Assistant General Secretary, bad 52 ngut ki Executive Member. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. There's a powerful feeling, the weight is in the air. Maybe I can't, I'm speaking to myself. Maybe I won't, I'm just tired of it all. I'm getting rich, or it's just a wild old fall. In the inner voice between me, can you tell me what's the The eight states of the Northeast, Arunachal, Assam, Manipur, Meghalaya. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohia. Ale wan, pynnang computer, bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-ona rimchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang: Tura MDC Bernard Marakko jeloni wataha, Byrnihat Police sonani biskitko man·a, North East Olympic Games 2022-ko matchotata. Chu·gimikgipa koborrang. Budbaro Tura MDC aro BJP-ni dilgipa Bernard Marakko jeloni wataha, BJP-ni me·chikma dolrang namen katchae rimchaksoaniko dakangaha. Bernard Marakni kobor ra·timgiparangna an·tangni kusi ong·aniko agananga aro kakket pangnan chea ine agandapangaha. Ua Isolko uani bi·chakaniko knachakanina mittele agananga aro uana chakgiparang Prime Minister Narendra Modi, Rajnath Singh, Ernest Mawrie, Chuba Ao, Sanbor Shullai aro a·dokni gipin BJP dilgiparangkoba mittelangaha. Bernard Marak re·baenggipa 2023 election-o South Turana contest ka·anggen ine parakatangaha. MDC Bernard Marak, Sombar salo Meghalaya High Court-oni bail ka·ako man·a. Bernard Marakni kosako farmhouse aro bi·sarangko namgija kam ka·dila ine tol·e potragipani gimin, mamung sakki dongjani gimino Bernard Marakko Single Bench of Justice W Diengdoh uako wataha. Sakantian bi·engachim, maina je obosta ong·aha, ia ong·na nangjachim. Indiba je ong·aha, iko Nokgipaoniko ra·chaka. Dege ia angni custody donga gimik Nokgipao bi·aha, mongsongbate A·chik a·songni dingtanganina, aro A·chik a·songni tangdoanina, ina bi·aha. Aro da·alo an·ching nikna man·enga, kakket pangnan chetelaia. Uni dingtangmancha da·alni salo anga Nokgipa Isolko mittelan baksana, aro pilak chingni partyni dilgiparang, chingni partyo kam ka·enggipa manderang, aro angna chotchanggija bi·chakgipa sakantiko da·alo mittelna gita sika. Maina ia da·alo jakgitel ong·ani, ming 28 case-ko angni kosako uamang list-ko mesokaha. Indiba da·alo sakantini chotchanggija bi·anichi da·alo angko release ka·na gita man·aha. Uni gimin Isolko mittelan baksana ia dilgipa sakantiko aro angni supporter sakantiko, partyni dilgipa aro chotchanggija angna bi·chakgipa sakantiko mittelna gita kusi ong·a. Sir, nang·kore iara politically kal·ama ma case ong·na nangen ong·achim? Iako da·o mikkangchi ma·siangaigen, maina judicial system-o chinga raken bebe ra·a. An·chingni court, an·chingni judge-rang ia gimikkon da·o mai kakket, mai kakket ong·ja uko a·gilsakna somoini kri parakangaigen. Uni gimin da·alo ia situation ba ia obostani, ia obostao angko ga·gatanide a·gilsak gimikan ma·sia, uko anga talatna nangjawa. Political ong·ama ong·ja, na·simang sakantian ma·sia. Uni gimin anga iko darangkoba jaksi ote mesokna sikja. Beben Nokgipa Isol an·ching baksa dongaha, Nokgipa Isol ang baksa pangnan dongaha, angko bilake rakkiaha, sal 33 angko police custody dongenchimoba, angko saksan chipchange dongenchimoba, bi·anichi ia dakgrikaniko ba ia obostako chena gita man·aha, iakosan aganna skaia. Acha sir, nang·kore jelo dongmitingo mamung harassment-rang ka·a dongachim? Obarangko darangko matnangna sikja. Da·alo anga namgipa gisikko ra·emung re·baenga, tom·tomani baksa re·baenga, anga darangkoba ka·onange re·bajaenga. Indiba Garo Hills-na dingtanganiko nanga, an·ching Meghalaya a·dokna dingtanganiko nanga. Ia dingtanganiko ra·bana gita da·alo an·tangko kangkare kae anga da·alni salo jatna a·songna ku·rachakna ska. Sir, na·a ia election-na contest ka·genma? Awe, anga contest ka·gen. Anga contest ka·gen. Anga South Turao, angni partyni dongipa seat-on anga contest ka·gen. Haida anga Chief Minister-ming susana nangnaba donga. Aro ia angni partyni dilgiparangni tik ka·gimin ong·a. Uni gimin anga contest ka·chongmotgen. Ri Bhoi a·jani Byrnihat police-rang sakgni manderangko sonani biskit ian crore 1-ni gita ong·a, uako niamni kosako badingani gimin rim·aha. Koborko man·ani gitade police-rang koborko man·e uamangko Byrnihat-niko pring 10 bajio rim·na tarisoaha. Uamang Scorpio gari ge·sa AS 01 EJ 6407-ko man·aha aro sonani biskit ge·20, jean crore 1-ni gita ong·a, uako man·aha. Police-rang gariko salgipako aro saksa uano gadogipakoba rim·aha. Rim·a man·gipaoni saksa Abdullah Hussain aro Shanbolang Khayo ong·a, aro uamang Ladrymbai, Jaintia Hills-oni ong·a. Ia sonani biskitko Ladrymbai-oni Assam-ona badingsrukengachim. Iani kosako case-ko segataha aro police-rang singsandianiko dakenga. Budbar salo North East Olympic Games 2022-ni bon·kamgipa salko Meghalaya a·dokni Shillong songjinmao ong·atangaha. Ia kal·susaanio medal bang·bate chee skanggipa position-ko Manipur a·dok man·aha. Uamang 2018-ni NEO Games-oba skanggipa ong·aha aro ia gnigipa NEO Games-oba skanggipani biapko ra·taiaha. Manipur a·dok ge·88 gold, ge·75 silver aro ge·77 bronze medal-rangko man·aha. Assam a·dok gnigipa biapko man·skaha. Uamang ge·79 gold, ge·61 silver aro ge·63 bronze-ko man·aha. Gittamgipa biapo Arunachal Pradesh a·dok man·skaha. Uamang ge·39 gold, ge·36 silver aro ge·37 bronze medal-ko man·aha. Ia game-ko sokchaksogipa Meghalaya a·dok brigipa biapko man·skaha. Skanggipa NEO Games-o Meghalaya a·dok dokgipa biapkosa man·achim aro gold medal ge·gittam mangmangsan man·aiachim. Indiba ia chang Meghalaya a·dokni kal·susagiparang name kal·aha aro ge·36 gold, ge·35 silver aro ge·78 bronze-ko man·e brigipa biapona ra·doaha. Ia closing ceremony-o bakko ra·giparangoni mongsonggipa sokbagipa aro ia Games-ni chief patron-ara Meghalaya a·dokni Skotong Minister Conrad K Sangma ong·a. Unbaksa bang·bea minister-rang, official-rang, Meghalaya Police-ni Director General aro North East Olympic Association-ni member-rangba bakko ra·angaha. Skotong Minister trophy-rangko sualangaha. NEO-ni flag-ko Nagaland-ni chief de mission Neyali Angami-na ra·baenggipa NEO Games-ko sokachakna on·angaha. Skotong Minister agan-ku·patianiko on·mitingo an·tangni kusi ong·aniko parakatangaha. Ua dingtang dingtang a·dokni team-rang gimikkon kusi ong·bee mitelangaha aro congratulate ka·aha. Closing ceremony-ko nambee ong·atangaha aro namnamgipa dolrang gitrangko ring·e an·sengataha. Bon·kamao bomarangko ga·sue so·aha aro uni concert-koba ong·atangaha. Of the second Northeast Olympics 2022. From the arrangements that have been made by the different officials and the different departments and the different teams that have made this games possible, I would also like to congratulate the athletes and the sports person. We have seen that this Northeast Olympics has not only raised the bar in terms of the kind of infrastructure, the kind of arrangements, and the kind of organization that has gone into the organizing of these games, but we have also seen that the athletes and sports person of the Northeast have performed exceptionally well. So many states have done so well in these games. Ian da·alna kobor ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohïa. Ale wan, pynnang computer, bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai.